Good morning. I think some people are maybe still getting a bit of food, but we're ready to get started. For housekeeping, just quickly, if nobody has a headset yet, or maybe the batteries have run out on yours at your table, you might want to give that a ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑐᓵᔪᒍᑎᓂᒃ ᐃᓛ ᑐᓵᒍᑎᒍᓗᓐᓂᒃ ᐊᐃᑦᓯᒪᐃᑦᑑᑐᐊᕈᕕᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᕋᕕᑦ ᑐᓵᔪᑎᑦ. ᑖᓐᓇ ᖁᓪᓕᑐᐃᓐᓇᖅ, Evie Mark ᐊᒻᒪ Ruby ᑕᒪᐅᖓ ᖃᐃᒍᓐᓇᑐᐊᖅᐸᑎᒃ ᐃᑭᑦᓯᒋᐊᖅᑐᓗᑎᒃ ᖁᓪᓕᑐᐃᓐᓇᒥᒃ. ᑖᓐᓇ Ruby ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᓯᓵᓯᐱᒥᐅᖑᑦᓱᓂ ᐃᑭᑦᓯᒋᐅᖅᓴᓯᔪᖅ. ᑲᙳᓱᒍᓐᓃᓗᑎᑦ ᐃᓄᑑᑎᙱᓚᐅᕐᖓᑦ ᑕᒫᓂ. ᓚᙳᐊᓯᒋᕗᖅ. Evie, Ruby Coop, ᐊᐃᑦᑑᑎᒋᓯᒐᒃᑯ ᖃᓂᙳᓇᐅᑎ ᑖᒃᑯᓄᖓ. Your camera. I take picture of you. Oh, that's you. Do you want to wire this one? Sure. Do you want to hold the mic? Yeah. It's live, so I can hold it like this. I'm gonna get out of the way. Yeah. So this is ᐅᓇ, ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ Nalayaus. And it's the moss. And I just, I'm learning this. ᐃᓕᑦᓯᕙᓪᓕᒋᐅᖅᓴᕋᒪ ᑕᕝᕙᓂ ᐊᕐᕌᒍᑦᑎᓂ ᑖᓐᓇ ᒪᓂᖅ ᓴᓗᒪᐃᑦᑑᒍᓐᓃᑎᓪᓗᒍ, ᖃᐅᓯᐅᓗᐊᕈᓐᓃᑎᓪᓗᒍ, ᐸᓂᑦᓯᐊᑎᓪᓗᒍ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᑯᓐᓇᙳᐊᕐᓗᑎᑦ ᐃᓚᑎᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᓐᓇᒍᑎᖃᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᓱᖏᖅᑑᑎᖃᖅᓱᑎᒃ ᖁᓪᓕᑐᐃᓐᓇᒥᒃ. ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ ᓯᕗᓕᑦᑎᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑯᔭᒐᑐᐃᓐᓇᐅᑎᓐᓇᒍ ᐊᓐᓇᐅᒪᓂᕐᒨᓕᖓᓯᒪᔪᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ ᐃᕗᔨᕕᒻᒥ ᐱᓕᐅᖅᓯᒪᔭᕋ, ᑖᓐᓇ ᐳᐃᔨᐅᑉ ᐃᓛ ᓇᑦᓯᐅᑉ ᑐᓕᒫᑦᓴᔭᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᑐᓕᒫᕕᓂᖓ ᐊᕐᓇᒪᕇᑦ ᐊᒥᓱᓂᒃ, ᔪᐊᓂ ᐅᖃᓚᐅᕐᒪᑦ ᐊᑕᐅᓯᐅᙱᑦᑐᒥᒃ ᒫᓂᓗ ᖁᓪᓕᑐᐃᓐᓇᖃᖃᑦᑕᑐᕕᓃᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᖏᓂᖅᐹᒥᒃ ᖁᓪᓕᑐᐃᓐᓇᖃᖅᓱᑎᒃ, ᐊᒻᒪ ᒥᑭᓂᖅᓴᓂᒃ ᒥᑭᓂᖅᐹᓂᓪᓗ, ᐊᖑᑏᓪᓕ ᒥᑭᔪᓂᒃ ᒪᖃᐃᓕᕋᒥᒃ ᓇᑦᓴᖃᑦᑕᑐᕕᓃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ ᒪᓂᖅ ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᑎᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᐊᑐᓚᖓᔭᕗᑦ ᐃᑉᐸᓴᖅ ᐊᑐᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᒪᓂᖅ ᓄᑖᒥᒃ ᐃᓕᑦᓯᕕᒋᒋᐊᕐᓗᒍ ᒪᓂᕐᒥᒃ. ᑖᓐᓇ ᐊᖑᒻᒧᑦ ᐱᒋᔭᐅᔪᖅ ᑖᕙᓃᑦᑐᒧᑦ ᐃᑦᓯᕙᔪᒧᑦ ᐊᕙᓂ. ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᒍᓐᓇᑕᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔪᖅ ᐊᐃᑉᐸᒥᓂᒃ Ruby-ᒥᒃ Evie. ᐃᓚᒋᐊᒐᓛᓪᓗᒍ ᓱᓕ. And if it doesn't want to light up right away, ᐃᑭᑦᓴᐅᑎᒋᒍᒪᙱᑐᐊᖅᐸᑦ, ᐃᑭᑦᓴᐅᑎᒋᙱᑐᐊᖅᐸᑦ, ᐃᑯᒪᑎᓐᓇᕋᓱᐊᕐᓗᒍ ᐅᓐᓇᑐᐊᕈᕕᐅᒃ. ᓈᒻᒪᓯᔪᖃᐃ. I notice there's a breeze, a ᐊᓄᕆᐊᖅᑐᒻᒪᑦ, ᐊᖅᓴᐃᕋᖅᑕᐅᒻᒪᑦ, ᑎᒍᓗᒋᑦ, ᐊᒡᒐᑎᑦ ᑕᒫᓂ, ᐄ. ᐄ, ᑖᓐᓇ ᐃᑭᑦᓯᒍᑎ, ᐅᓇ ᐱᑦᔪᑎᖃᖅᑲᐅᒻᒥᔪᖅ ᐃᑭᑦᓯᐊᓴᐅᑎᒋᒍᒪᔪᔮᙱᒻᒪᑦ. This moss and ᑖᓐᓇ ᒪᓂᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᖁᑎᒃᑲ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒻᒥ ᑕᐃᑲᓂ ᐃᕗᔨᕕᒻᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᓚᐅᖅᓯᒪᔭᒃᑲ, ᐃᑭᑦᓯᒋᐅᖅᓴᑎᑦᓱᒋᑦ ᖁᓪᓕᑐᐃᓐᓇᒥᒃ. ᐃᑭᒋᐊᖅᑎᒐᓱᐊᕈᒪᒍᕕᐅᒍᓐᓇᑕᐃᑦ, ᐄ, ᑕᐃᒫᑦᓯᐊᖁᑎᑦ. ᓈᒻᒪᓯᕙᓪᓚᐃᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐃᑯᒪᓂᖓ, ᑕᒃ, ᐊᕕᑦᑐᒍᓐᓇᑕᑎᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓕᕋᒪ ᐊᔾᔨᒌᑎᒐᓱᐊᕐᓗᒍ ᖃᑦᑕᖁᓯᒪᔭᒃᑲ, ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᒌᑎᓪᓗᒋᑦ ᐳᒃᑐᓂᖏᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᔾᔨᒌᒥ ᐅᓐᓇᑐᐊᖅ ᑖᓐᓇ ᐱᑦᓯᐊᒐᓱᐊᓲᖅ ᐊᕐᓇᖅ ᑐᑭᓯᔭᐅᒐᔭᖅᑐᖅ. ᖁᓪᓕᒥᓂᒃ ᑲᒪᒍᓐᓇᓯᐊᖅᓱᓂ, ᖁᓪᓕᒥᒃ ᐃᑯᒪᑎᑦᓯᓯᐊᕈᓐᓇᑐᐊᕈᓂ ᓲᖑᔪᑲᓪᓚᒃ, ᐱᒍᓐᓇᓯᐊᖅᑐᖅ ᐊᕐᓇᒪᕇᓚᔭᐅᒐᔭᖅᑲᐅᒻᒪᑦ. ᓇᓂᒥᐅᖑᕕᒡᒎᖅ? Chisasibi-ᒥᐅᖑᕗᖓ. ᐆ, ᐊᑏ ᓂᓪᓕᐅᑎᓚᐅᒃᑭᑦ. ᐱᒍᖅᓴᑎᒃ ᐊᓪᓚᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑕᐅᓯᒪᙱᓇᑦᑕ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖃᐅᓯᑦᑎᓂᒃ, ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖄᖃᔭᙱᓚᕿᔪᒍᑦ ᐊᓪᓚᑎᑐᑦ ᐅᖄᒍᓐᓇᕋᓗᐊᖅᓱᖓ. ᑖᓐᓇ ᖃᓄᕐᓕ ᐱᒋᕕᐅᒃ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᐃᑭᑦᓯᒐᓱᐊᖅᑐᖓ. ᐃᓄᑐᖃᕐᒥᒃ ᐅᖃᖅᑐᖃᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑦ, ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᑎᓂᒃ ᐋᓐᓂᓇᖅᑐᖅ, ᐅᒡᒍᓇᖅᑐᖅ, ᑖᓐᓇ ᐃᑉᐱᓇᖅᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᓲᖑᓂᕐᒥᒃ ᐱᕕᑦᓴᐅᒥᔪᖅ, ᓲᖑᓯᐅᒥᓇᖅᑑᔮᕐᒥᔪᖅ. ᐃᑭᑦᓯᒍᓐᓇ. ᐃᒪᐃᓕᐅᕆ ᐅᓐᓇᖁ ᖃᓂᓐᓂᓴᒧᑦ, ᐃᑭᑦᓯᐊᓂᖅᓴᐅᓚᖓᔪᖅ, ᐄ, ᑕᐃᒫᒃ ᑕᒡᒐ. ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᑎᑐᐃᓐᓇᕋᕕᐅᒃ ᖃᓂᑉᐸᓚᙱᒻᒪᑦ. Make it. ᓈᒻᒪᓯᕙᓪᓚᐃᔪᖅ. ᒪᐅᓇ ᐱᔭᕇᕆᐊᕕᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕋᓐᓄᖓᐃ. ᐊᑏ ᐃᑭᑦᑕᐅᑎᓐᓄᕕᑦ ᐃᑭᑎᒋᐊᓪᓚᓚᐅᕐᒥᐅᒃ. ᐃᒪᐃᓕᒋᐊᖅ ᐋᖅᑭᒋᐊᖅᑕᓗᒍ, ᑲᑕᑐᐃᓐᓇᓂᐊᙱᒻᒪᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᕖ, Ruby, ᓯᓵᓯᐱᓕᐊᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᔪᖅ ᐊᑕᐅᓯᐊᕋᓐᓄᒃ, ᑐᙵᓱᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᒍᑦ ᑕᕝᕙᙵᕋᓐᓄᒃ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑐᑭᒧᐊᒍᑎᓐᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᕿᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕᓯ ᑕᐃᓐᓇ Sheila Watt-Cloutier ᖃᐃᖁᑦᓴᐅᑎᒋᓚᖓᒐᒃᑯ ᐅᓪᓛᖅ ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᓗᒍ, ᑳᐱᑐᕐᓇᕗᑦ ᓯᐊᕈᒋᐊᒐᓛᖑᓚᖓᔪᖅ. Sheila ᐅᖄᕕᖃᑦᓯᐊᖁᓪᓗᒍ ᐅᓪᓛᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᓕᐅᖃᑦᑕᑕᕕᓃᑦ ᓄᐃᑎᓚᐅᕐᒥᓯᐅᒃ. That's ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᑕᑯᔭᕋ, ᑕᐃᓐᓇ Aaron ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᒋᐊᒥᒃ ᐃᑉᐱᒍᓱᓕᕋᒥ ᓅᒋᐊᖅᑕᕕᓂᒃ, ᑖᓐᓇ ᐱᐅᔪᑲᐃᓐᓇᑐᑦ, ᑖᓐᓇ ᐅᖄᕋᓱᒃᓴᒫᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᐆᑦᑐᕋᓯᕗᖓ ᑭᓇᐅᓂᖓᓂ Sheila Watt-Cloutier, ᑕᒫᓂ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒨᓕᖓᑦᓱᓂ, ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐃᓅᓕᖅᑐᕕᓂᐅᑦᓱᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓯᒪᓂᖅ ᑖᓐᓇ Nobel Peace Prize, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓅᓕᖓᔪᒥᒃ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᒍᑎᑖᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᓂᖅᑎᕆᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂ ᑕᒫᓂ ᑲᓇᑕᒥ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ, ᑕᒫᓂ, ᑕᑉᐹᓂ ᐊᓛᔅᑲᒥ, ᑲᓇᑕᒥ, ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ, Russia ᓄᓇᖓᓂ, Chukotka ᓄᓇᖓᓂ. ᑖᓐᓇ ᑕᒫᑦ ᓱᒃᑯᑕᐅᒍᓐᓇᓂᖏᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᑲᕙᒪᒃᑯᓐᓂ ᐃᓕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ, ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓂᖅᑎᕆᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ, ᐃᓛ ᐃᓄᓕᒫᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᙳᐊᒥ ᑖᓐᓇ ᐊᖏᕐᕋᕆᒐᑦᑎᒍ, ᑕᒪᓐᓇ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᓂᕐᒥ ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᓗᓂ ᓯᕗᓕᑦᓯᐊᕋᓱᐊᕐᓂᒥ ᐅᖄᒍᑎᖃᓚᖓᔪᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᖁᕕᐊᓱᓪᓚᕆᑦᑐᒍᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᐃᓚᒋᒍᓐᓇᕋᑦᑎᒍ, ᓯᕗᓂᑦᑎᓂᓪᓗ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖁᕙᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᒋᔭᒥᓂᒃ ᖃᐅᔨᓯᒪᔭᒥᓂᓪᓗ ᐅᖄᕕᖃᖅᑎᑲᐃᓐᓇᓯᔭᕗᑦ ᑐᙵᓱᑎᓚᐅᕐᓚᕗᑦ Sheila. ᐃᓅᖃᑎᒃᑲᐃ. ᐅᖓᓯᑦᑐᓕᐊᙱᓱᖓ ᖃᐃᖁᔭᐅᓯᒪᒐᒪ, ᓇᑯᖅᑐᖅ ᖃᓂᑦᑐᒦᓕᕋᒪ. Thank you for having me here today. ᐅᓪᓗᒥ ᖃᐃᖁᔭᐅᓯᒪᒐᒪ Janelle ᐊᒻᒪᓗ Susan-ᑯᓐᓄᑦ. What a two ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓪᓘᒃ ᒪᕐᕉᒃ ᑕᒫᓂ ᐅᖄᔭᐅᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ᐱᐅᔪᖃᑦᑕᐅᖃᑦᑕᒪᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᑭᓇᒃᑰᒻᒪᖔᑦᑕ ᑐᑭᓯᒪᔭᐅᑦᓯᐊᓲᖑᙱᓇᑦᑕ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓱᑕ, ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥ. ᑖᓐᓇ ᑕᕆᐅᕐᒧᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᓇᑦᓴᓯᒪᔭᓯ, ᓲᕐᓗ ᖃᐅᔨᓯᒪᔭᓯ ᐅᖄᔭᐅᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑕ. Bear with me. I don't have PowerPoints. I don't do that. ᑭᓯᐊᓂ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓚᖓᓐᖏᓐᓇᒪ, ᑭᓯᐊᓂ ᐃᑉᐸᓴᖅ ᐅᖃᓚᐅᕐᒥᒐᒪ ᑭᓯᐊᓂ ᒥᑭᓪᓕᑎᓯᒪᒋᐊᖃᕋᑦᑕ ᐱᓇᓱᐊᕐᑕᑎᓐᓂᒃ, ᓚᖕᖑᐊᕈᑎᒋᑐᐃᓐᓇᕋᑦᑕ ᑖᓐᓇ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᐅᔪᕋᑦᑕ, ᑕᕝᕙᓃᒋᐊᒥᒃ ᐅᐱᒍᓱᑉᐳᖓ. ᕿᓄᐃᓵᓚᖓᕗᓯ ᑲᐃᕙᓪᓚᒍᓯᓕᒫᑲᓴᒃ, ᓲᕐᓗ ᓄᓪᓚᖓᑦᓯᐊᓗᓯ ᓈᓚᑦᓯᐊᓚᖓᕗᓯ. ᑕᕝᕙᓂ ᖃᕆᐊᕐᒥ ᐅᖄᔭᐅᖃᑦᑕᓚᐅᕐᑐᐃᑦ ᐊᑦᑐᑕᐅᑲᓪᓚᖃᑦᑕᓱᖓ ᐅᐱᒍᓱᑦᓱᖓᓗ ᐅᖄᔭᐅᖃᑦᑕᑐᓂᒃ ᐱᒋᐊᕈᑎᖃᕈᒪᔪᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᖁᐊᕐᓵᓇᕐᑐᑰᕈᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ ᑭᖑᓂᑦᑎᓂ ᐅᓪᓗᒥ ᐊᑑᑎᔭᐅᖃᑦᑕᖏᓐᓇᑐᑦ ᐃᓚᖓᒍᑦ, ᑕᐃᒪᐹᓘᕈᓐᓃᕋᓗᐊᕐᓱᑎᒃ. ᑖᓐᓇ ᐅᖄᕈᑎᖃᓗᐊᓚᖓᓐᖏᑐᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᒋᐊᕈᑎᖃᕈᒪᕗᖓ ᑕᕝᕙᓂ ᖃᕆᐊᕐᒦᖃᑎᒌᓚᕿᒍᓇᐅᒐᑦᑕ ᓴᐳᒻᒥᒍᒪᒐᑦᑎᒍ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᐅᒋᔭᕗᑦ, ᐃᓪᓕᕆᔭᕗᑦ, ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔫᑦᓱᑕ, ᐅᖄᔭᐅᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑕ, ᓴᐳᒻᒥᒍᒪᒍᑦᑎᒍ ᐃᓪᓕᕆᔭᕗᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, ᕿᑐᕐᖓᕗᓪᓗ ᐃᓕᓴᕐᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᒐᑦᑕ ᓯᕗᓪᓕᑎᓐᓄᑦ ᐃᓄᑐᖃᖁᑎᑦᑎᓄᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᓪᓗᓂ 10-ᓂ ᕿᒧᑦᓯᖃᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖓ, 10-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᖃᑐᐃᓐᓇᓱᖓ ᐊᐅᓪᓚᑎᑕᐅᓚᐅᕐᓯᒪᑦᓱᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕕᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑎᒍ ᓇᒻᒥᓂᕗᑦ ᑲᑎᒪᒍᓐᓃᕋᑦᑕ ᐅᖃᐅᓰᕐᓯᓱᑕ, ᐊᕐᕌᒍᓂ 15-ᓂ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖃᖅᑲᔭᐃᕐᓱᖓ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓯᕗᓕᒃᑲ ᐅᑎᕐᑎᒍᓐᓇᓚᐅᕐᓯᒪᒐᒃᑯ ᐅᖄᒍᓐᓇᓯᑦᓱᒪ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒪ ᐅᖄᑦᓯᐊᑐᐹᓗᒃ, ᐃᓛ ᐅᖃᐅᓰᕐᓯᓯᒪᓂᖅ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᕆᔭᕗᑦ ᐅᓇ ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᒍᒪᒐᒃᑯ ᐱᒻᒪᕆᕋᑕᐅᒻᒪᑦ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᖃᕐᓂᖅ, ᓱᒧᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒥᒧᑦ ᖃᓄᐃᓐᖏᓯᐊᕈᑎᑐᐃᓐᓇᐅᖏᒻᒪᑕ, ᐃᓕᖅᑯᓯᕐᒨᓕᖓᔪᑦ ᐃᓕᓯᐊᕈᑕᐅᒍᓐᓇᓱᑎᓪᓗ ᐊᓐᓇᐅᒪᒐᓱᐊᕐᓂᖅ ᒪᖃᐃᓐᓂᒨᓕᖓᔪᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓕᓯᐊᕈᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ ᖃᓄᖅ ᐊᓕᐊᓇᓐᖏᑐᒃᑯᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓂᖅ, ᓄᓇᒥ ᐊᓯᓃᓐᓂᖅ, ᒪᖃᐃᓐᓂᖅ, ᐊᒥᖅᑳᖃᑎᖃᕐᓂᖅ, ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᓂᕆᓲᕗᑦ, ᐅᕙᒍᑦ ᓂᕆᖃᑎᒌᓕᕋᑦᑕ ᐃᓱᐊᕐᑐᕋᑕᐅᓲᖑᒻᒪᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒪᖃᐃᑎᖁᑎᕗᑦ ᐊᖑᓇᓱᑦᑏᑦ, ᐊᓂᕐᓂᑯᓪᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᑎᒥᒃᑯᑐᐃᓐᓇᐅᖏᑦᑐᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ, ᓂᕿᓂᒃ ᐊᕕᑦᑐᐃᓂᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓂᕐᓂᑰᓕᖓᒻᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑑᑎᒍᓐᓇᑕᕗᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥ 18-ᓂ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᑐᓵᖃᑦᑕᓯᒪᒐᒪ ᐊᒥᓯᕕᑦᓱᖓ ᐊᓪᓗᒥ ᑕᐃᑲᓂ ᑖᓐᓇ ᓱᓗᐊᐱᒃ ᐊᐅᓚᔾᔭᑐᐊᕐᐸᑦ ᐊᓪᓗᓯᐅᕐᑎᓄᑦ ᐊᑐᕐᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᖁᐊᕐᓵᓇᕐᑐᑰᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑕ ᐊᕐᕌᒍᒐᓴᓐᓂᒃ ᐃᓗᒥᑦᓱᑎᒃ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᖑᓇᓱᑦᑏᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓱᒪᒋᒋᐊᓕᕗᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᓚᐱᕐᓴᐅᑎᖃᕐᓂᒥᒃ ᑐᓐᖓᓱᓐᓂᒥᒃ ᑖᕙᓂ ᐊᓯᓃᓕᑐᐊᕋᒪ, ᑖᓐᓇ ᐅᑕᖅᑭᖃᑦᓱᑎᒃ, ᐊᓪᓗᓯᐅᕐᓱᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖅ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑕᕗᑦ ᐊᓯᐅᔭᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑎᒍ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑦᓯᓂᖅ ᐃᓪᓕᕆᔭᖃᕐᓂᖅ ᐆᒪᔪᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕗᓕᕗᑦ, ᑕᒪᒃᑯᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓱᑕ ᑲᑎᒍᑎᖃᓲᖑᒐᑦᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑕᒪᐅᔪᕐᑐᓂᒃ ᐊᕐᓇᓕᐊᖃᕐᒥᒐᒪ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᖃᐃᒋᐅᕐᓴᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓗᓐᓇᑎᒃ ᐱᒻᒪᕇᑦ ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᑎᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᐃᓪᓗ. ᐃᕐᖑᑖᐱᖃᕐᒥᒐᒪ 13 ᐅᑭᐅᖃᓕᕐᑐᖅ ᐅᕕᒃᑲᓛᖑᓕᕐᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑉᐱᓂᐊᓂᕐᒧᑦ ᓲᖑᔪᕋᑕᐅᒻᒪᑕ ᓲᕐᓗ ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᑎᑎᑐᑦ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᓂᕆᓲᕗᑦ ᐱᐅᔫᒻᒪᑕ. ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᑎᑏᑦ ᓲᕐᓗ ᐅᕙᑦᑎᓄᑐᐃᓐᓇᐅᖏᑦᑐᖅ, ᑕᒪᓐᓇ ᑖᓐᓇ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᓂᒃ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᖅ ᐱᖃᖅᓯᒪᒐᑦᑕ, ᓯᓚ ᓯᕗᓕᕗᑦ ᐅᓪᓗᒥᒧᒐᓴᒃ ᒫᓐᓇᖃᒻᒥ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑦ ᐅᖄᑎᓪᓗᒋᑦ ᑕᐃᑲᓂ Cambridge Bay-ᒥ, ᐃᖃᓗᒃᑑᑦᓯᐊᕐᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᑐᖃᖁᑎᕗᑦ ᐊᓛᔅᑲᒥ ᐅᖄᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᓂᒃ ᐃᓄᑐᖃᕐᓄᑦ. ᑕᐃᒃᑯᓇᓂ ᐊᖏᕐᕋᖃᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᖁᔭᐃᑦ ᐱᔾᔪᑎᒋᓗᒋᑦ, ᐱᖁᔭᐃᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᓯᒪᙱᒻᒪᑕ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᑐᕐᓂᒥᒃ, ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᑖᓐᓇ ᒥᓯᕋᖅ ᖃᓄᖅ ᓴᓇᔪᖅ ᒥᓯᕋᓕᐊᖑᓲᖑᒻᒪᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᖁᔭᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᕝᕕᐊᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑕ ᑭᖑᓂᑦᑎᓐᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᓱᓕ ᑖᓐᓇ ᐃᓄᑐᖃᕐᓄᑦ ᒥᓯᕋᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑕᐅᒻᒥᒻᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᖁᑎᕗᑦ, ᐃᓛ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓪᓕᕆᔭᕗᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᓪᓗ ᐱᒻᒪᕆᖃᑕᐅᒻᒥᔪᖅ ᑕᒫᓂ ᓱᓇᑐᐃᓐᓇᖅ ᐊᑭᑦᑐᐸᓪᓕᐊᔪᑦ ᐱᔭᕋᓕᓐᓇᓲᖑᒻᒪᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᕙᓐᓄᓪᓕ ᐱᒻᒪᕆᐅᔾᔪᑎᒋᒐᒃᑯ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᖃᕐᓂᖅ. ᑖᓐᓇ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒪᔪᖁᑎᕗᑦ ᓄᓇᑦᑎᓂ ᖃᐅᔨᔭᐅᕙᓪᓕᐊᒻᒪᑕ. ᑕᐃᒃᑯᐊ company ᐊᖏᔪᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓂᐅᕐᕈᑎᒋᒐᓱᐊᖅᑕᒥᓂᒃ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ Coca-Cola ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐃᒥᕋᖅ, ᑖᓐᓇ ᑎᖅᑎᑐᖅ ᐃᒥᕋᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓄᐃᑦ ᓇᑦᓰᓗ ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓲᖑᒻᒪᑕ Coca-Cola ᐃᒥᕋᓕᐅᖅᑎᓄᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᓂᐅᕕᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓚᕿᒍᑎᒋᒐᓱᐊᖅᑕᒥᓂᒃ ᐊᑐᖃᑦᑕᓲᖑᒻᒪᑕ ᓇᓄᙳᐊᓂᒃ, ᓇᑦᓯᙳᐊᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓂᐅᕐᕈᓯᓲᑦ ᖄᖏᓐᓂᑯᓕᐅᕋᓱᐊᖅᑏᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᓈᒻᒪᓇᑦᓯᐊᑐᖁᑎᒋᙱᒥᒐᒃᑯ ᐱᑦᓯᐊᑕᐅᙱᑑᒍᑎᒋᓲᑦ ᑐᑭᓯᓂᕐᓗᑦᑕᐅᒍᑎᒋᓚᕿᒍᓐᓇᓯᒪᒐᑦ ᒥᒐᑦᑎᒍ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᑦᓱᑕ ᖃᓄᕐᓗ ᐱᐅᓯᖃᕐᒪᖔᑦ ᐃᓅᓯᑦᑎᓂ. 1960s ᐊᖑᓇᓱᑦᑏᑦ $18,000 ᒥᑦᓯᑎᓐᓄᑦ ᐃᑲᔫᓯᐊᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓚᕿᑦᓱᑎᓪᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᖅ ᐱᒻᒪᕆᖃᑕᐅᒻᒪᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑐᖃᓚᖓᑉᐸᑦ, ᐊᑐᐊᒐᓕᐅᖅᑐᖃᓚᖓᑉᐸᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᖅ ᐱᑕᖃᐅᒻᒪᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐃᓱᒪᒋᑦᓱᒍ ᐊᒥᓱᑲᓪᓚᐃᑦ ᓄᓇᓕᐊᖃᐅᒻᒪᑕ ᑕᒫᓂ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᑦᓱᑕ ᑕᑉᐹᓃᒐᑦᑕ ᖃᓄᖅ ᓯᕗᓕᕗᑦ, ᐃᓄᑐᖃᕗᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, ᐃᒻᒪᖃ ᑐᓴᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦᓴᐅᔪᓯ ᐅᖄᑎᓪᓗᖓ ᐆᒪᔪᕋᓱᐊᕐᓂᒥᒃ, ᓂᕿᑦᓴᓯᐅᕐᓂᒥᒃ, ᓇᑦᓯᐅᑉᐸᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᑦᓯᐸᓪᓕᐊᑉᐸᑕ ᐊᓯᓃᒋᐅᖅᓴᓂᕐᒥᒃ, ᒪᖃᐃᒋᐅᖅᓴᓂᕐᒥᒃ, ᐊᓪᓛᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓂᖃᖅᓯᒪᒻᒥᒻᒪᑦ ᐃᒻᒥᓂᐊᕐᓂᐅᓲᖅ ᑕᒫᓂ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒥᒃ ᐊᓪᓛᑦ ᐃᑉᐱᒋᓗᐊᕋᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑑᑎᖃᑦᑕᒪᑦ ᐊᓯᓃᖃᑦᑕᓂᖅ ᒪᒥᓴᐅᑎᐅᑦᓱᓂᐊ ᐱᐅᔫᓲᖑᒻᒥᒻᒪᑦ ᐃᓗᒻᒧᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓯᓚᑐᓂᖅ ᓄᓇᒥᑦ ᐱᓯᒪᔪᖅ. ᑖᓐᓇ ᓯᑯᓗ, ᑖᓐᓇ ᓯᑯ ᑐᕙᕐᓘᓃᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓲᖑᒻᒥᒻᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓅᓯᑦᑕ ᐃᓚᒋᒻᒪᐅᒃ ᑐᕙᖅ, ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᓯ ᑖᓐᓇ ᓯᓚᕐᔪᐊᑎᓐᓄᑦ ᑐᑭᓯᓇᑦᓯᐊᑐᐹᓘᑎᓐᓇᒍᐊ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᓪᓕ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᒐᑦᑎᒍ, ᓂᕿᑦᓯᐊᓂᒃ, ᓂᕿᑦᓴᓯᐅᕐᓂᖅ ᐳᐃᔨᓂᒃ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐆᒪᔪᖁᑎᑐᐃᓐᓇᕆᙱᑦᑕᕗᑦ, ᐱᔭᕋᓕᒍᑎᒋᒐᑦᑎᒍ ᐊᓯᒐᓴᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔪᕐᓇᒐᓚᑦᑐᐃᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᓘᓐᓃᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᓪᓗᔪᐊᓂ ᓴᓇᔩᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓕᐊᒋᑦᓯᐊᙱᑦᑕᕋ ᐊᑯᓂᑲᓪᓚᐅᓕᖅᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑦ UN-ᓚᔪᓲᑦ ᒫᓐᓇᖃᒻᒥᒐᓚᒃ ᑕᒪᑐᒥᖓ ᓯᓚᖁᑎᑦᑎᓐᓂᒃ ᓱᕐᕋᑕᐅᓂᖓᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᒐᓴᓐᓂᒃ ᐃᓅᓯᑦᑎᓐᓂᒃ ᓱᕐᕋᑕᐅᓲᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑕ, ᐃᓅᓯᑦᑎᓐᓂᒃ ᓲᕐᓗ ᐊᑭᓖᑎᑕᐅᓚᖓᔪᖅᑎᑐᑦ ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᒐᑦᑕ ᐅᑭᐅᕐᑕᑐᒥ. As a result of irresponsible political actions. ᑕᐅᓕᖃᑦᑕᓲᖑᔪᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐅᖃᐅᓯᐅᖃᑦᑕᐸᓪᓕᐊᔪᑦ ᐅᑭᐅᕐᑕᑐᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖓ ᑲᑉᐱᐊᓵᕆᖃᑦᑕᓱᑎᓪᓗ ᐅᓪᓗᒥ, ᑖᓐᓇ ᐅᑭᐅᕐᑕᑐᑦ, ᑖᓐᓇ ᓵᖓᔭᐅᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕋᓕᕐᒪᑦ ᐅᓇᑕᖅᑐᑎᒍᑦ, ᐅᓇᑕᖅᑎᓴᐃᓪᓗ ᐅᑭᐅᕐᑕᑐᒧᑦ ᐸᓪᓕᐊᒍᒪᓕᖅᐸᓪᓕᐊᒪᑕ. ᑕᒐ ᐅᕙᒍᑦ ᐃᓱᒪᑦᓯᐊᕋᓱᓐᓂᒃᑯᑦ ᓯᕗᓕᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ. ᖃᓄᖅ ᓯᕗᓂᑦᓴᑎᓐᓂ ᐱᐅᓂᖅᓴᒥ ᓯᕗᓂᑦᓴᖃᑦᓯᐊᖁᓪᓗᑕ ᐅᓇᑕᕋᓱᐊᑐᐃᓐᓇᕈᓐᓇᐃᓪᓗᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑯ ᑖᓐᓇ ᑐᕙᖅ ᖁᐊᖑᕈᓐᓇᑎᒐᓱᐊᖏᓐᓇᕈᓐᓇᕐᓗᒍ. ᓇᓂᑐᐃᓐᓇᕋᓗᐊᕈᑦᑕ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᑕᒪᓐᓇ ᐅᑭᐅᕐᑕᑐᑦ ᐱᕈᕐᐸᓪᓕᐊᒍᓐᓇᕈᒻᒥᒐᑦᑎᒍ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᓪᓘᓐᓃᑦ ᒪᑭᕙᓪᓕᐊᓗᑕ, ᑖᒃᑯᐊᓕᒫᑦ ᐊᑦᑐᐊᖃᑎᒌᑦᑐᐃᓐᓇᐅᒻᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᑕᓗ Greenland ᐊᐅᔪᐃᑦᑐᖏᑦ ᐊᐅᓯᓐᓂᐸᑕ, ᐃᒪᕐᒥ ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐳᖅᑐᓯᑎᑦᓯᓚᖓᒻᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᒍᑎᒋᕙᓪᓕᐊᒋᐊᖃᖅᑕᕗᑦ ᐃᖅᑲᐃᑎᑦᓯᒐᓪᓚᖃᑦᑕᓗᑕᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓯᕐᓗᓕᐅᖅᑐᐃᑦ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᓱᕐᕋᐃᓂᕐᓗᖃᑦᑕᓲᖑᒻᒪᑕ. ᑖᓐᓇᓗ ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᖅᑕᖏᑦ ᐃᓱᒪᒋᒐᓱᑦᓱᒋᑦ ᐱᔭᕆᐊᑦᑐᖅ, ᐃᓛ ᐃᓱᒪᑦᓴᓯᐅᕆᐊᖃᓲᖑᒻᒪᑦ. ᑖᓐᓇ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᑭᐅᒐᓱᒍᑎᒋᒋᐊᖃᖅᑕᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓯᕐᓗᓕᐅᖅᑐᐃᑦ ᐅᖅᓱᐊᓗᐃᓪᓘᓐᓃᑦ ᐅᑭᐅᕐᑕᑐᒥ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᓄᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᑎᓪᓗᒋᓪᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑯ ᑐᕙᖅ ᐊᐅᑉᐸᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍ ᑕᑯᕙᓪᓕᐊᖃᑦᑕᓕᕋᑦᑎᒍ. ᑖᓐᓇ ᐱᕕᑦᓴᑖᕐᓂᒦᑦ ᑕᑯᔭᐅᖃᑦᑕᓲᖑᒻᒪᑦ, ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑦ ᐊᖅᑯᑎᒋᒍᒪᔭᖏᒍᓪᓗ, ᑕᐃᒪ ᐃᓱᒪᑦᓴᓯᐅᕆᐊᖃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᖃᓄᖅ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᓇᐃᓗᑕᖃᕈᑎᕗᑦ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᒍᑎᒋᓗᒍ, ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᑕᑯᒋᐊᕈᑎᒋᑦᓯᐊᒃᑲᓐᓂᕐᒥᓗᒍ. ᑕᐃᒪ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᑐᑦᑎᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕐᓂᐊᒥᔭᕗᑦ ᓇᐅᓕᒫᑦ ᐊᓂᖅᑎᕆᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᑕᕆᒥᓗᒋᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᑐᑦᓯᒪᖃᑎᒌᓐᓂᖏᑦ ᐃᓗᓯᕗᓪᓗ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᓪᓗ ᒪᑭᒐᓱᐊᕈᓐᓇᓂᖅ. ᑕᐃᒪ ᐅᑭᐅᕐᑕᑐᒥ ᐅᐃᒪᓇᖅᑐᒦᖏᓐᓇᑎᑕᐅᓕᖅᑎᓪᓗᑕ ᓄᐃᑕᓐᓂᖅᓴᐅᖃᑦᑕᓕᕙᓪᓕᐊᓕᕐᒪᑦ. ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᐃᓅᖃᑎᒌᑦᑎᓐᓄᑦ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᒻᒪᕆᓕᕐᒥᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᓱᑲᑦᑐᒻᒪᕆᒻᒥ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᔪᓂᒃ ᓄᐃᔪᖃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ ᐱᓇᐃᓗᑦᓯᒍᑎᒋᓯᒪᔭᕗᑦ ᓯᓚᑎᑦᑎᓐᓂᙶᖅᑐᓄᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓂᕐᒧᑦ. ᑕᒐ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ ᐱᑦᓯᐊᑕᐅᖃᑦᑕᕈᑎᒋᓯᒪᙱᑕᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᒍᓪᓗ, ᐃᓛ ᓄᓇᕐᔪᐊᑎᓐᓂ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᓪᓛᑦ ᐱᑦᓯᐊᙱᒍᑕᐅᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᖓᓗ ᑖᓐᓇ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᒐᓱᐊᕐᓂᖅ ᓱᕐᕋᐃᒍᓐᓇᓲᖑᒻᒥᒪᑦ ᐊᕙᑎᑦᑎᓐᓂᑦ, ᓯᓚᑦᑎᓐᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᓯᓚᕐᓂᓗᓐᓂᓴᐅᓕᖃᑦᑕᓲᖑᕙᓪᓕᐊᓕᕐᒪᑕ. ᐅᕙᒍᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔫᑦᓱᑕ ᐋᖅᑭᒐᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓲᖑᒻᒥᑦᓱᑕ ᑖᓐᓇ ᐱᓂᕐᓗᑕᐅᓂᖃᑦᑕᓂᕗᑦ, ᐅᕙᒍᑦ ᐃᓄᖁᑎᕗᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑭᓖᒋᐊᖃᓯᓚᓂᐊᕐᒪᑕ ᓄᓇᕐᔪᐊᑎᓐᓂ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᒍᑎᑦᑎᓄᑦ ᖄᒥᖃᑦᑕᑎᓪᓗᒋᓪᓗ. ᐅᕙᖓ TED Talk-ᑯᑦ ᓂᐱᓕᐅᕐᑕᐅᓯᒪᒍᑎᒐ 2016-ᒥ ᓈᓚᒍᒪᓐᓂᕈᑦᓯᐅᒃ ᑕᑯᓂᐊᕈᓐᓇᓯᐊᕐᒥᔭᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑉᐱᒋᒐᓱᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒥᔭᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑑᑎᕙᓪᓕᐊᔭᕗᑦ, ᐅᖃᐅᓯᕆᑐᐃᓐᓇᙱᓪᓗᒋᑦ ᒐᕙᒪᓕᕆᓂᒃᑯᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒪᓐᓇ, ᐃᓛ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᐊᑑᑎᑦᓯᐊᓲᖑᙱᒻᒪᑦ. ᑕᐃᑲᓂ 2010-ᖑᑎᓪᓗᒍ, ᑕᐃᓐᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑐᑦ Pew ᐱᓕᕆᕕᖓ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒧᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᑖᕋᓱᐊᖅᑎᐅᓲᑦ, ᐅᕙᒍᑦ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᑕᑯᒐᓱᐊᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᖃᓄᖅ ᐊᑭᖃᕋᔭᙳᐊᒻᒪᖔᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖅᓱᐊᓗᓐᓂ ᐃᓯᕐᓗᓕᐅᖅᑐᓂ, ᑕᐃᒪ ᓯᓚᑦᑎᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᓂᓪᓚᓱᒍᓐᓇᓂᖓᓂ ᓱᕐᕋᐃᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᒪᑕ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᓕᐊᖑᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ 2010-ᖑᓚᐅᖅᑐᒥ ᖃᐅᔨᒪᓕᕋᑦᑕ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᐸᓪᓕᐊᒍᑕᐅᑐᐃᓐᓇᓕᕐᒪᑕ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᓕᐊᖑᓯᒪᔪᑎᒍᑦ. ᑖᓐᓇ ᐃᓯᕐᓗᓕᐅᖃᑦᑕᓂᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᑲᒪᒋᔭᐅᕙᓪᓕᐊᒐᓂ. ᑕᒐ ᐅᕙᒍᑦ ᓯᕗᓂᑦᓴᕗᑦ ᐃᓅᑦᓱᑕ ᐊᑦᑐᐊᓚᕆᒻᒪᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ, ᓯᓚᒧᑦ, ᐊᕙᑎᑦᑎᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓚᒋᔭᐅᒥᒻᒪᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᖃᑦᑕᓂᒃᑯᑦ. ᑕᒐ ᖃᓄᕐᓕ ᐅᖃᕈᓐᓇᕋᔭᖅᑭᑕ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᐅᓕᒍᓐᓇᙱᒃᑯᑦᑎᒍ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᑦ, ᖃᓄᕐᓕ ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ ᐊᓯᓕᒫᖏᓐᓂ ᐱᐅᓕᑦᓯᒐᓱᒍᓐᓇᕋᔭᖅᑭᑕ? ᑕᒐ ᑖᓐᓇ ᐊᑦᑐᐃᓂᖃ, ᓱᕐᕋᐃᓂᖃᕙᓪᓕᐊᓚᕆᑦᑐᑦ ᐊᓯᑦᑎᓂᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒦᑦᑐᓂᒃ. ᑕᒐ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᑦ ᐅᕙᒍᑦ ᓯᕗᓂᑦᓴᑎᓐᓂ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᑎᒋᒍᒪᒐᑦᑎᒍ ᖁᐊᖑᐃᓐᓇᖃᑦᑕᕈᓐᓇᓗᓂ, ᑖᓐᓇ ᐃᓛ ᐅᕙᒍᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᒍᑎᒋᓂᐊᖅᑕᕗᑦ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᑖᕈᑎᒋᖃᑦᑕᕈᓐᓇᓂᐊᖅᑕᑎᓐᓂ ᑖᒃᑰᓇᑦᓴᐃᓇᓗ ᖃᓄᖅ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᒍᓐᓇᓂᕗᑦ ᐊᓯᓕᒫᑦᑎᓐᓂ ᓄᓇᕐᔪᐊᒦᑦᑐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ trillions of dollars-ᓂᒃ ᐊᑭᖃᕈᓐᓇᒪᑦ ᓯᑯᖃᖃᑦᑕᕈᓐᓃᓂᕈᓂ. ᑕᒐ ᓂᐱᖃᕆᐊᕈᑎᒋᖃᑦᑕᕆᐊᖃᖅᑕᕗᑦ, ᓂᐊᖅᑕᕗᑦ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᑦ, ᓇᐅᒃᑯᓕᒫᑦᓯᐊᖅ, ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᓂᖅᑎᒍᑦ, ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᓪᓗ ᒪᑭᒐᓱᐊᖃᑦᑕᓂᒃᑯᑦ, ᑖᓐᓇ ᓄᐃᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑎᓪᓗᒍ ᐊᑐᐊᒐᓕᐊᕆᓯᒪᔭᕋ, ᑕᐃᑲᓂ 2015-ᒥ, ᖃᐃᖁᔭᐅᓯᒪᓚᐅᔪᒐᒪ New Zealand, Australia-ᒧᓪᓗ, ᐅᕙᒍᑦ ᐱᖓᓲᑦᓱᑕ, Canada-ᒥᐅᑕᐅᑦᓱᑕ, ᑕᐃᑲᓂ 2017-ᒥ ᐅᖃᔨᐅᖃᑕᐅᓯᒪᑦᓱᖓ, ᓚᐅᔪᑦᓱᑕ, ᑕᐃᑲ ᐃᒻᒪᖄ ᑐᓴᐅᒪᖅᑰᑕᓯ Tim Flannery, ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓂᒃ ᓄᐃᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓯᒪᔪᒻᒪᕆᐅᒻᒥᔪᖅ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᓯ ᑐᐃᓐᓇᐅᒐᓂ ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᐃᓄᑦᓯᐊᒻᒪᕆᐊᓗᒃ, ᑕᐃᑲᓂ ᐅᖃᑎᑕᐅᑎᓪᓗᑕ ᐅᖃᓚᐅᔪᖅ ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᑕ ᓱᑯᐃᔭᐃᒍᑎᑦᑎᓐᓂᑦ, ᑖᓐᓇ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐃᓄᓐᓄᑦ, ᐃᓛ, ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐱᔾᔪᑎᖃᓪᓚᕆᒻᒪᑦ. ᑕᒐ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓕᖅᓱᓂ ᓱᓇ ᐊᒥᒐᖅᓯᓗᐊᖅᑲ, ᓱᓇᓂᒃ ᐊᒥᒐᖅᓯᓗᐊᖅᑭᑕ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᑦᓴᓂᒃ? ᑕᒐ ᑖᒃᑯᐊᓘᓐᓃᑦ ᐊᓪᓚ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦᓴᔭᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᐊᑑᑎᓪᓚᕆᖃᑦᑕᓲᑦ, ᓱᕐᕋᐃᓚᕆᓲᖑᒻᒪᑕ ᐅᑉᐱᕐᓂᖏᓐᓂᓘᓐᓃᑦ, ᐃᓕᖅᑯᓯᖏᓐᓂᓘᓐᓃᑦ, ᑕᒐ ᐊᐱᕆᔭᐅᓕᖅᓱᓂ ᑭᐅᓚᐅᔪᖅ, ᑕᐅᑐᙳᐊᕈᓐᓇᓂᖅ, ᑖᓐᓇ ᓯᓚᓕᕆᔨᓪᓚᕆᐊᓘᑦᓱᓂ, ᑕᐅᑐᙳᐊᕈᓐᓇᓂᑦᑎᓐᓂ ᐊᒥᒐᖅᓯᓗᐊᕋᑦᑕ, ᑖᓐᓇ ᑕᑯᓐᓇᕆᐊᕈᑎᒋᒋᐊᖃᓕᖅᑕᕗᑦ ᖃᓄᖅ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᒐᓱᐊᕈᑎᒋ ᒍᑎᑦᓴᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᖓᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᑕᐅᑐᙳᐊᕈᓐᓇᓂᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᑦᓱᓂ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᓄᓇᒦᑦᑐᓄᑦ ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᖓᓗ ᐱᒐᓱᐊᒻᒪᕆᒐᑦᓯ ᓴᐳᒻᒥᒐᓱᐊᕐᓱᓯ ᐃᓅᓯᑦᓯᓂᒃ, ᐃᒪᖁᑎᑦᓯᓂᓪᓗ, ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᓯᓂᓪᓗ, ᑕᒐᓗ ᐃᓱᒪᑦᓱᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᑕᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᑦᑕᓗᑎᑦ ᑐᑭᓕᐊᖃᑎᒌᑦᓯᐊᖅᑎᑕᐅᓗᑎᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓕᑐᖃᑦᓴᔭᐃᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᓂᖏᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᑎᒍᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂᓗ ᐃᓱᒪᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖃᑦᑕᓂᐊᕐᒥᔪᒍᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᕗᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑮᓇᐅᔭᓂᑦ ᐊᖅᓵᑕᐅᒍᑎᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕋᑦᑎᒍ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᓯᕐᓗᓕᐅᖅᑐᓂ ᐃᓚᓯᒋᐊᕈᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᒪᑦ ᓄᓇᓕᕗᓪᓗ ᓴᐳᒻᒥᓯᐊᕆᐊᖃᕋᑦᑎᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᑦᓯ ᓄᓇᒦᑦᑐᓯ, ᓲᕐᓗ ᐅᓇᑕᕆᐊᕈᑎᒋᒍᓐᓇᕋᑦᓯᒋᑦ ᐃᓕᑦᓯ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᕈᑎᒋᕙᑦᑕᖏᒍᑦ. ᑕᐃᒪ ᓈᒻᒪᓈᖅᑐᕆᕗᖓ ᑕᒃᑲᓂ ᑲᑎᑎᑕᐅᓂᕗᓐᓂ ᐅᖃᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᒋᐊᕈᑎᑦᓴᐃᑦ ᑕᕆᐅᒥᓘᓐᓃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᓕᒫᒥᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᕗᓪᓗ ᐊᑐᕆᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓗᑎᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐃᒪᖁᑎᑦᑎᓂ ᐃᖅᑲᐃᑎᑦᓯᒋᐊᕆᐊᖅᑐᙱᑦᑐᖓᓘᓐᓃᑦ ᐃᓕᑦᓯᓂ ᖃᓄᖅ ᐊᓯᔾᔨᑐᒻᒪᕆᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒪᑦ ᐃᓅᓯᕗᑦ. ᑕᒐ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᔨᒻᒪᕇᑦ Arctic Council-ᑯᑦ, ᑕᐃᑲᓂ ᖄᖏᖅᑐᓂ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᑦᑕᓯᒪᔭᕗᑦ ᑖᓐᓇ ᖃᓄᖅ ᓱᕐᕋᑕᐅᓂᖃᕈᓐᓇᓂᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓴᕈᑕᐅᑦᓱᓂ ᑖᓐᓇ, ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᖃᑦᓯᑦ ᖄᖏᖅᑐᑦ ᐱᓕᕆᐊᕆᓯᒪᒐᑦᑎᒍ ᑖᒃᑲᓂ Arctic Council-ᑯᑎᒍᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒍᑕᐅᑦᓱᓂ ᖃᓄᖅ ᓇᕝᕚᖃᕈᑕᐅᑦᓱᓂ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᐋᖅᑭᒋᐊᕈᑎᖃᕈᓐᓇᓂᕐᒥᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᑖᒃᑰᓇᑦᓴᐃᓇᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᔨᒻᒪᕇᑦ Arctic Council-ᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᓚᐅᔪᒻᒥᔪᑦ, ᒪᓕᒐᖅᑎᒍᑦ ᓲᖑᓂᖃᕈᓐᓇᑐᒥᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖃᖅᓱᑎᒃ, ᐅᐃᒪᓇᖅᑐᓕᕆᓂᕐᒧᓗ, ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᑦᓱᓂᓗ, ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖅᐸᐅᓱᓂᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᑖᖅᑎᐅᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑐᓄᑦ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᖃᑦᑕᓐᓇᑐᓄᓪᓗ, ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᓪᓗ ᒪᑭᒐᓱᐊᕈᑎᖃᖅᑐᓄᑦ, ᒍᒪᔪᓄᑦ, ᑕᒐ ᐅᐃᒪᓇᖅᑐᒨᓕᖅᓯᒪᒐᑦᑕ, ᐃᓱᐃᓪᓕᐅᓂᕐᒨᓯᒪᒐᑦᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᓂᐅᖅᑯᓯᕈᑕᐅᖃᑦᑕᑐᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦᑐᓄᑦ ᑖᒃᓰᔭᖅᑎᑕᐅᒃᑲᓐᓂᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᖅ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᓐᓇᖃ ᐅᕕᒐᖅᑐᖁᑎᑦᑎᓂᒃ ᐊᕐᓇᑎᓂᓪᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓯᔾᔨᑐᖅᐸᓪᓕᐊᒋᐊᖃᓕᖅᑕᕗᑦ, ᐃᓪᓕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᓲᑦ, ᑐᙵᕕᒋᔭᐅᖃᑦᑕᓲᓪᓗ, ᑕᑉᐳᖓ ᒪᑭᑕᑦᓯᐊᓂᕐᒨᕆᐊᕈᑎᒋᓗᒋᑦ, ᓴᐳᒻᒥᒋᐊᕐᓗᒋᓪᓗ ᐃᒪᖁᑎᕗᑦ, ᐃᓄᖁᑎᕗᓪᓗ. ᑖᓐᓇ ᓇᐃᓈᖅᑎᒐᓱᒐᓗᐊᖅᑕᕋ, ᐅᓄᖅᑐᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑕ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᒃᑲ. ᑖᒃᑯᓂᖓᑦᓴᐃᓇᓗ ᐅᖃᐅᓯᖃᕈᒪᓇᖓ ᐊᕙᑎᐅᑉ ᓱᕐᕋᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓂᖓ ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᓐᓇᐅᓕᕇᕋᑦᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᑦᓯ ᐅᕙᒍᓪᓗ ᑕᑯᓐᓇᑎᒻᒪᕆᐅᒐᑦᑕ, ᑕᑯᓐᓇᑐᓪᓚᕆᐅᒐᑦᑕ ᓄᓇᑦᑎᓐᓂ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᔪᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐅᓇᒻᒥᒋᔭᐅᓕᖅᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᖁᑎᕗᑦ. ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᐃᒪᖁᑎᑦᑎᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᙱᒃᑯᑎᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ. ᐃᖅᑲᐅᒪᒍᑦᓯᓘᓐᓃᑦ 2011-ᒥ, ᑖᒃᑯᐊ 2007-ᒥ ᐊᐅᑦᑐᒻᒪᕆᐅᔪᖃᓚᐅᖅᑎᓪᓗᒍ ᖃᐅᓱᐃᑦᑐᒐᓚᓐᓂᒃ. ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᐃᖅᑲᐅᒪᔪᖓ ᐃᖃᓗᓐᓃᑦᓱᖓ 27, 28 degrees-ᓃᓚᐅᔪᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᖃᓴᕐᓂᒃ. ᑕᐃᑲᓂᓗ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᔪᐃᑦ ᓱᕐᕋᐃᓂᖃᒻᒪᕆᒻᒪᑕ, ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᐅᒥᐊᖅᑐᖃᑦᑕᓲᖑᔪᒍᑦ January-ᐅᑎᓪᓗᒍ, ᐅᒥᐊᖅᑐᖃᑦᑕᓕᖅᑐᒍᑦ ᐃᒫᒃ. ᑕᒐ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑑᑎᓪᓚᕆᕙᓪᓕᐊᔭᕗᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᑕᓗ ᑰᖁᑎᕗᑦ ᖁᐊᖃᑦᑕᕈᓐᓃᒻᒪᑕ ᐃᓚᖏᑦ ᑖᕙᓂ ᓄᓇᒋᓯᒪᔭᓐᓂ, ᑖᕙ ᐃᓅᓕᕐᕕᒋᓯᒪᔭᓐᓂ, ᑕᑉᐸᐅᖓ False River-ᒨᕈᓐᓇᖃᑦᑕᓯᒪᙱᑦᑐᒍᑦ ᐅᑭᐅᓪᓚᕆᐅᓕᖅᑎᓪᓗᒍ ᑭᓯᐊᓂ, ᑭᓯᐊᓂᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓯᔾᔨᓯᒪᒻᒪᕆᓕᕐᒪᑕ ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᓇᐹᖅᑐᖃᕐᓂᖅ, ᐃᓛ ᖁᑦᓯᓕᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓱᓂ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᑦᔪᑕᐅᑦᓱᓂ. ᑖᓐᓇᓗ ᐸᓐᓂᑑᕐᒥᐅᓗ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓂᖃᓪᓚᕆᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑕᒐ ᓄᓇᓕᕗᑦ ᖃᓄᖅ ᒪᑭᒋᐊᕈᓐᓇᓯᐊᙱᒻᒪᑕ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᑕᑯᓗᒍ. ᑕᑯᓕᒃᑭᓕ, ᑕᑲᓃᑦᑐᐃᑦ, ᑕᑲᓂᓗ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑦᓱᕈᓚᒍᑎᑦᑎᓂᒃ, ᐱᓇᐃᓗᑦᓯᕈᑎᒋᓯᒪᔭᑦᑎᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᓴᔭᑐᖃᑦᑎᓐᓂ ᓱᕐᕋᕆᓯᒪᓪᓚᕆᒻᒪᑦ ᓱᑲᑦᑐᒪᕆᒻᒥᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖁᐊᖅᓵᓇᖅᑐᒃᑰᕈᑕᐅᓯᒪᔪᑦ, ᓇᕝᕚᕈᑎᒋᒐᓱᐊᕆᐊᖃᕐᓂᐊᕋᑦᑎᒍᑦ ᐅᑎᕐᕕᒋᒍᓐᓇᑕᑦᑎᓐᓂᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᑎᓐᓄᑦ, ᐃᓪᓕᕆᔭᑦᑎᓐᓄᑦ, ᓯᓚᑐᓂᑦᑎᓐᓂᓪᓗ ᐃᓄᙳᓴᐃᒍᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ ᕿᑐᕐᖓᑎᓐᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᕕᑦᓴᖃᑦᓯᐊᑎᒍᒪᓂᐊᕋᑦᑎᒍ ᐃᓅᓯᖃᑦᓯᐊᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᖑᑎᑕᖅᓴᐅᓯᒪᑦᓱᑎᓪᓗ, ᑭᓇᐅᓂᕗᑦ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓴᒃᑯᓯᒪᒐᑦᑎᒍ ᐃᓚᖏᑦ, ᑭᓯᐊᓂᓕ ᐅᑎᖅᑎᕙᓪᓕᐊᒍᓐᓇᑕᕗᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᑕᑲᓂ ᐊᑑᑎᔭᐅᓪᓚᕆᑦᓱᓂ ᑕᑯᖃᑦᑕᓯᒪᑦᓱᖓᓗ ᒪᕐᕉᓂ ᑖᒃᑯᓇᓂ ᐅᓪᓘᓂ ᑲᑎᒪᓂᕆᓚᐅᖅᑕᓯᓐᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᓴᙱᓕᖅᑖᕈᑕᐅᓯᒪᔪᑦ, ᑐᙵᒋᐊᒃᑲᓂᕈᑕᐅᓚᐅᖅᓱᑎᓪᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑕ, ᑕᒐ Through all of this, we ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᑰᓕᕋᓗᐊᕋᑦᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐃᓗᖅᑯᓯᑦᑎᓐᓂ ᑐᙵᕕᖃᖅᐳᒍᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᑕᖃᑦᓯᒪᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᖓ ᐊᕐᕌᒍᓂᑦ 10-ᓂᑦ ᐊᐅᓪᓚᑎᑕᕕᓂᐅᑦᓱᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᑐᙵᕕᒋᓯᒪᔭᕋᓄᑦ ᐱᕈᖅᓴᕕᒋᒋᐊᙵᓯᒪᔭᕋᓄᑦ. ᑕᐃᒃᑯᓂ ᑐᙵᕕᑦᑖᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ 72-ᓂᓪᓗ ᐅᑭᐅᖃᓕᖅᑐᖓ ᑕᐃᑲᓂ ᑐᙵᕕᓕᐅᕆᐊᙵᐅᑎᕕᓂᕋ ᓲᖑᔫᒍᑎᒋᓯᒪᔭᕋ ᐅᓪᓗᒥᒧᑦ ᑎᑭᒍᑎᒋᓪᓚᕆᑦᓱᒍ. ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᐱᓯᑎᙳᑎᑕᐅᒍᑎᒋᒋᐊᖃᖅᑕᕗᓪᓗ, ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗ ᐃᓄᒍᐃᓂᕐᒥ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐱᑕᖃᕐᒥᒪᑦ, ᓯᓚᑐᓂᖅ ᐱᑕᖃᖅᓱᓂ, ᑕᒪᓐᓇ ᓯᓚᑐᐃᓂᖅ ᐃᓄᒻᒥᑦ, ᑖᓐᓇ ᐃᓄᒍᐃᓂᐅᑉ ᐃᓚᒋᓪᓚᕆᒻᒪᐅᒃ, ᐃᒫᓗ ᐃᓅᓯᕐᒥᑦ ᓱᒃᑯᑎᕆᑐᐃᓐᓇᓂᐊᙱᒻᒪᑦ ᐃᒻᒥᓂᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᓯᓚᑐᐃᓂᖅ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᒻᒪᑦ ᐃᓄᒍᐃᓂᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ, ᑖᓐᓇ ᐅᕕᒃᑳᐲᑦ ᓱᒃᑯᑎᑐᐃᓐᓇᖁᓇᒋᑦ ᐃᓚᑦᑎᓄᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓᓗ ᐃᓚᑦᑎᓄᓪᓗ. ᐊᓱᐃᓛᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓱᒋᐊᓪᓚᕕᖃᑦᓴᕈᓐᓇᐃᕋᑦᑕ ᑖᒃᑯᓄᖓ, ᐃᒫ, ᑐᑭᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᐅᑉ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓪᓚᕆᓕᖅᑐᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓄᓪᓗ ᓄᓇᑦᑎᓃᑦᑐᓄᑦ, ᐃᒪᖅᐱᒦᑦᑐᓄᓪᓗ, ᑖᒃᑯᓄᖓᓗ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕋᓱᐊᕐᓂᐅᑉ ᐱᑦᔪᑕᐅᑎᓪᓗᒍ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᖑᑐᐃᓐᓇᓲᖑᒻᒥᓱᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᓲᕐᓗ ᓱᔪᑦᑕᕕᓂᕐᓂᑦ ᐋᖅᑭᓱᐃᔨᐅᑦᓯᑎᓪᓗᒋᑦ, ᒪᒥᓴᐃᔨᐅᑦᓯᑎᓪᓗᒋᑦ, ᐃᓕᑕᖅᓯᓯᒪᑦᓯᐊᓱᑎᓪᓗ, ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᓱᑎᓪᓗ ᐃᒪᕐᕕᒥᓂᑦ, ᒪᖃᐃᕝᕕᒥᓂᑦ, ᓄᓇᒥᓂᑦ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᒻᒪᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᓪᓚᕆᒋᐊᖃᓕᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᑦ, ᐅᕕᒃᑳᐱᕗᑦ, ᓯᕗᓂᑦᓴᕆᓛᖅᑕᕗᑦ ᐃᓱᒪᒋᓗᒋᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑐᓴᐅᒪᑎᑕᐅᓯᒪᑦᓯᐊᓱᑎᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑕᐅᓯᒪᑦᓯᐊᓱᑎᒃ ᐃᓗᖅᑯᓯᑐᖃᑦᓴᔭᒥᓂ, ᑕᐃᒃᑯᐊ Arctic Council, ᐃᒫ ᑲᕙᒪᓕᕆᔪᐹᓗᐃᑦ, ᐅᖄᕈᒪᑐᐊᕈᕕᑦ, ᐱᕙᓪᓕᐊᖑᔭᖅᑐᐹᓗᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑲᕙᒪᓕᕆᔩᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᕿᒥᕐᕈᔭᐅᓕᕐᒪᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓂᖓ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ, ᐃᓚᐅᖁᔨᓚᐅᔪᙱᑦᑐᒍᑦ ᓱᑯᐃᔭᐃᓂᑐᐃᓐᓇᒥᐅᙱᑦᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖓᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᖁᔭᐅᑦᓱᓂ ᓂᓪᓕᕈᑕᐅᑦᓴᙳᐊᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒻᒥᔪᑦ, ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᒋᑦᓴᙳᐊᓯᒪᔭᕗᑦ ᑕᒪᓐᓇ. ᖃᖓ ᐃᓕᑦᓯᓚᖓᕕᑕ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᑦ? ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᔪᑐᖃᐃᑦ ᓱᑯᐃᔭᐃᔩᓪᓗ ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᙱᓂᖅᓴᐹᓘᓲᖑᒻᒪᑕ ᐊᖏᓂᖅᓴᐅᑎᑦᓯᓱᑎᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖏᑦ, ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖏᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᓕᑐᐊᕐᒪᑕ ᓲᖑᓂᖅᓴᐅᓲᖑᑎᓪᓗᒍ. ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓱᑯᐃᔭᐃᔩᑦ, ᐋᕼᐊᐃ, ᓱᓕᕗᓯ, ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᖃᑦᑕᑐᕕᓂᐅᓕᑐᐊᕋᒥᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᑦ, ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓂ ᑐᑭᓯᕚᓪᓕᓴᖅᑯᑦ, ᐃᑲᔪᖅᓯᔭᐅᕕᖓᒐᑦᑕᖓᐃ, ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᙱᒻᒥᒐᑦᑕᖓᐃ ᓚᒍᓐᓇᓯᑦᓱᑎᒃ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑕᐃᓐᓇ POPs-ᓚᔭᐅᓲᖅ, ᐃᓕᒪᓇᖅᑐᓂᑦ, ᐊᑦᑕᓇᖅᑐᓂᑦ ᐳᔪᕐᓂᑦ ᐱᓯᒪᔪᓂᑦ, ᕿᓚᒃᑰᑦᓱᑎᒃ ᐃᒃᑮᓇᖅᑐᒨᑐᐊᕐᒪᑕ ᑲᑕᓲᖑᒻᒪᑕ ᐃᒪᕐᕕᒧᑦ ᐅᖅᓱᕆᑦᑐᓄᓪᓗ ᑐᖅᑯᓲᖑᑦᓱᑎᒃ. ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᐱᓇᓱᐊᕋᓱᐊᖅᓯᒪᔭᕋ ᑖᓐᓇ POPs-ᓚᔭᐅᓲᖅ, persistent organic pollutants-ᓚᔭᐅᓲᓂᒃ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᒪᑯᓂᖓ ᐊᑦᑕᓇᖅᑐᓂᑦ ᐳᔪᕐᓂᑦ ᐱᓯᒪᔪᓂᑦ ᐅᖄᕈᒪᑐᐃᓐᓇᓯᒪᙱᑕᕋ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖄᕈᒪᓪᓚᕆᓯᒪᔪᖓ ᓂᕆᓲᑦᑎᓄᖃᓲᖑᕆᐊᖏᑦ, ᓂᕆᓲᑦᑎᓄᖃᓲᖑᒻᒪᑕ ᐊᒫᒪᑦᑎᓯᔪᐃᓪᓗ, ᓱᕐᕋᑕᐅᑦᓱᑎᒃ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᓱᖅᑯᑕᐅᓂᐊᓕᕐᒪᑕ, ᐊᓱᐃᓛ ᐃᓱᒻᒪᕈᓯᕗᑦ ᐊᓯᑦᔨᔫᒥᕆᐊᖃᓯᒪᔪᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᖃᕐᓂᓴᐅᓕᕐᓗᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓱᒃᑯᐃᔭᐃᔨᓂᑦ. ᑕᐃᓐᓇᓗ Dallas ᐅᖄᔪᐹᓘᓯᒪᒻᒥᓱᓂ ᐱᑐᑦᓯᒪᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓂᖅᓴᐅᓗᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᐃᓗᑕᐃᑦ ᐅᖁᒪᐃᑦᑐᑰᕈᑎᒋᕙᑦᑕᕗᑦ ᓱᑲᓐᓂᓴᒥᑦ ᓯᕗᒧᐊᕐᓂᓴᐅᓗᑎᒃ ᖃᓄᖅᑑᓴᐅᑎᒌᓂᖅᓴᐅᖃᑦᑕᓂᐊᕋᑦᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑦᑕᓇᐃᑦᑐᒦᓐᓂᓴᐅᕆᐊᖃᓕᕐᒪᑕ ᓂᕆᑐᐃᓐᓇᑐᓲᕗᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ persistent organic pollutants-ᓚᔭᐅᓲᓄᑦ ᐳᔪᕐᓂᑦ ᐱᓯᒪᔪᓂᑦ ᐃᓯᕐᓂᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ICC-ᑯᑦ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᖅ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᖃᕖᖓᒻᒥᔪᑦ. ᐊᓱᐃᓛ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᑕᑭᔪᐹᓗᒃ ᐊᑐᐊᖅᓯᕈᒪᑐᐊᕈᑦᓯ The Right to Be Cold-ᓚᔪᓂᑦ, ᐊᑐᐊᖅᓯᕈᒪᑐᐊᕈᑦᓯ ᕈᓐᓇᓯᐊᖅᑐᓯ, ᑐᑭᓯᓂᖅᓴᐅᕈᒪᑐᐊᕈᑦᓯ ᑖᑦᓱᒥᖓ persistent organic pollutants ᒥᑦᓵᓄᐊᖓᔪᓂᒃ, ᑐᓵᕈᒪᑐᐊᕈᑦᓯ podcast-ᒥᓪᓗ, podcast-ᓕᐊᕕᓂᕋᓂ ᕈᓐᓇᓯᐊᕐᒥᔪᓯ, ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᓪᓗ ᐃᓄᓐᓂᓗ ᒪᕐᕉᓂᒃ ᓂᐱᓕᐅᖅᓯᒪᑦᓱᖓ ᐅᖄᖃᑎᒋᑦᓱᒋᓪᓘᓯᒪᒻᒥᕋᒃᑭᑦ ᑐᓵᕈᓐᓇᓯᐊᕐᒥᔭᓯ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᓪᓚᕆᐊᓘᓯᒪᔪᖅ United Nations-ᓄᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᑎᒍᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐅᖄᕋᓱᒋᐊᖓ ᐱᔭᕆᐊᑐᔫᓚᖓᕆᐊᖓ ᓈᓚᑦᑕᐅᓯᕇᑦᑑᓚᖓᕆᐊᑦᑕ ᖃᐅᔨᒪᓇᓚᐅᔪᖅ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓚᐅᔪᙱᒻᒪᑕ ᓈᓚᓐᓂᒥᑦ, ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᒋᓯᒪᔭᕗᑦ. ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᕐᔪᐊᕌᓘᑦᓱᓂᓗ ᐊᑏ America-ᒥᐅᑦ ᑕᑯᖁᑦᓱᒋᑦ, ᐃᓚᐅᖁᑦᓱᒋᑦ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᓱᒃᑯᑎᕆᓕᕐᓂᖓᓐᓂᑦ ᓄᓇᒥ, ᓱᕐᕋᐃᓕᖃᑕᐅᓕᕐᓂᖏᓐᓂ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᑦ ᑕᑯᑎᑦᓯᕋᓱᐊᕆᐊᒥᒃ ᑕᐃᑲ president-ᖑᖏᓐᓇᑎᓪᓗᒍ, President Bush-ᖑᓯᒪᔪᖅ, ᒫᓐᓇ ᓲᕐᓗ ᐃᑦᑐᓇᐃᓪᓕᓯᒪᔪᖅ ᐊᐃᖏᓕᕈᖅᓱᓂ ᐅᓪᓗᒥᐅᓕᖅᑐᖅ president-ᖓ ᐱᐅᙱᓂᖅᓴᐹᓘᓕᕐᒥᒪᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᕐᔪᐊᖓ America-ᒥ. ᐊᓱᐃᓛ ᑕᐃᑲᓂ ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᑐᒍᑦ ᐃᓱᒪᖃᑦᑕᓕᕐᒥᕋᒪ ᖃᓄᖅᑑᕈᓐᓇᕿᑕ ᓱᓕ ᐊᖏᓂᖅᓴᒥᒃ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᐊᓘᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ Earthjustice-ᓚᔭᐅᓲᖅ San Francisco-ᒥ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᖁᔭᓕᕇᑦ ᓲᕐᓗ ᓄᓇᐅᑉ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂ ᐱᖁᔭᓕᕆᓂᑎᒍᑦ, ᐱᖁᔭᖅᑎᒍᑦ ᐊᓯᑦᔨᑐᐃᕋᓱᐊᑦᓴᖑᐊᖃᑦᑕᓕᓚᐅᔪᒍᑦ ᑕᐃᒃᑯᓄᑦ ᑕᐃᑦᓱᒪᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ. ᑖᒃᑯᓄᖓ persistent organic pollutants, ᐃᓯᐅᑉ ᐳᔫᑉ ᐱᓯᒪᔪᓂᑦ, ᐅᖄᖃᑎᖃᕈᒪᑦᓱᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᐊᖓᔪᓂᑦ ᓱᒃᑯᐃᓕᕐᒪᑕ, ᑕᑯᔭᐅᕈᒪᕋᑕᓗ ᓲᕐᓗ ᐊᑭᕋᑦᑎᓄᑦ, ᑕᑯᔭᐅᕈᒪᕋᑕ ᐅᖄᖃᑎᖃᖅᑎᓗᑕ. ᓲᕐᓗ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᒍᖓ ᐱᑐᑦᓯᒪᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ, ᐱᑐᑦᓯᒪᓪᓚᕆᖔᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ ᐱᖅᑯᓯᑦᑎᓄᑦ, ᐱᓂᐊᕐᓂᕆᓲᑦᓴᔭᑐᖃᑦᑎᓄᑦ, ᐃᓗᖅᑯᓯᑦᑎᓄᑦ. ᐊᓱᐃᓛ Washington-ᒧᑦ ᐊᐃᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ, ᐅᖄᖃᑎᖃᖅᓱᖓ ᑭᒃᑰᒪᖔᑕ ᐅᖄᕕᒋᕆᐊᓕᒃᑲ ᐊᓯᑦᔨᑐᐃᕙᓪᓕᐊᓚᖓᔪᑦ. ᐊᓱᐃᓛ ᒪᓂᔨᑦᓴᖁᕈᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑲᓇᑕᒃᑯᑦ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑦ, Greenland-ᓗ Russia-ᓗ, ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᓪᓗ Russia-ᒥᐅᓪᓗ ᖃᐃᖃᔭᓚᐅᔪᙱᑦᑐᑦ, ᐊᑎᓕᐅᖃᔭᓚᐅᔪᙱᑦᑐᑦ. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᓪᓗ ᑲᓇᑕᒥᐅᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓅᖃᑎᒃᑲ ᐊᓱᐃᓛ ᐊᑎᓕᐅᖅᑐᐊᓘᓕᓚᐅᔪᕗᑦ, 167 ᒪᑉᐱᑐᕋᐅᑦᓱᑎᒃ ᐱᖁᔭᓐᓂᒃ ᐱᓯᒪᑦᓱᓂ ᐊᑎᓕᐅᖅᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᐊᖏᖃᑎᒌᕈᑎᑎᑐᑦ ᑕᐃᒪᑦᓴᐃᓐᓇᖅ ᐱᙳᑎᑕᐅᓯᒪᒻᒥᔪᖅ. ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᑎᑦᓯᕋᓱᐊᖅᓱᓂ ᐊᓯᑦᔩᕆᐊᖃᓕᕆᐊᑦᑕᓂᒃ ᐱᓂᐊᕐᓂᑎᓐᓂᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᑎᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕋᑦᑕ 2007-ᒧᑦ ᐊᑏ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂᐅᓕᕐᒥᔪᓪᓕ ᑕᒐ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓂᐊᕐᓂᕆᓚᐅᔪᔭᕗᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᐊᑎᓕᐅᖃᑎᒋᓚᐅᔪᔭᕗᓪᓗ ᐃᓅᑦᑕᕈᓐᓇᐃᒥᔪᑦ, ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᓗ ᐃᓚᐅᓚᐅᔪᒻᒥᔪᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᐃᓅᑦᑕᕈᓐᓇᐃᒥᔪᑦ. ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᓂᐊᕐᓂᖃᖅᑐᕕᓂᐅᑦᓱᑕ, ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᕕᓂᐅᑦᓱᑕ, ᑖᓐᓇ ᖃᓄᖅᑑᑕᐅᖁᑦᓱᒍ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ, ᐃᑲᔪᖅᑎᒋᓚᐅᔪᕋᒃᑭᑦ. ᐃᒫᓪᓗ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐃᒫᒃ, ᓇᓕᓗ, ᐲᑕ ᐋᑕᒥ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑕᐅᓯᒪᔪᑦ. ᐊᓱᐃᓛ ᑐᑭᑖᕈᑎᓕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ. ᐊᑎᓕᐅᓚᖅᑕᖓᓚᖓᑦᑕᙱᑦᑕᕗᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓕᑦᓯᓂ ᓴᐳᒻᒥᓚᖓᔪᒍᑦ ᓚᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ Montreal-ᒥ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᓯᑦᔨᕋᓱᐊᓕᖅᑎᓗᑕ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᖁᔨᓕᖅᑎᓗᑕ ᑕᒪᑦᓱᒪᐅ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ. ᐊᓱᐃᓛ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᖁᔭᓕᕆᓂᑎᒍᑦ, ᑲᕙᒪᓕᕆᓂᑎᒍᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓴᖑᕈᓐᓇᓯᑦᓲᒥᓚᕿᓚᐅᔪᔪᖅ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᕈᓐᓇᓯᓐᓂᖅᓴᐅᓚᕿᑦᓱᓂ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ. ᓱᖅᑲᐃᓐᓂᖅᑭᑖ ᑕᐃᑲᓂ ᐊᔪᐃᓐᓇᓂᕆᓚᐅᔪᔭᕗᑦ. ᓯᕙᓂᖅᑕᐅᓴᖅᑯᒍᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᖁᔭᖅᑎᒍᑦ Switzerland-ᒥᐅᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐸᓯᔭᑦᓴᖑᖅᑎᓯᓐᓂᒪᑕ ᑲᕙᒪᒃᑯᓂ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ, 2000 ᐃᓄᑐᖃᐃᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ, ᑕᐃᑲᓂ Hallmark ruling-ᓚᔭᐅᔪᒥᒃ ᐱᖁᔭᖅᑎᒍᑦ ᐃᖅᑲᑐᐃᔨᓃᑎᒍᑦ ᐴᕐᓂᓯᒪᒻᒪᑕ. ᐊᓱᐃᓛ Alaska-ᒥᓪᓗ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᒥᓱᑕ, ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᒥᓱᖓ ᐅᕕᒃᑳᐲᑦ ᓯᕗᒧᐊᖃᑦᑕᓕᕐᒥᒻᒪᑕ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᐅᑉ ᓯᓚᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᐊᖓᔪᓄᑦ ᐃᓱᒫᓘᑎᖃᕐᒥᓱᑎᒃ, ᐊᔪᐃᓐᓇᓯᒻᒥᓱᑎᒃ, ᓯᕗᒧᐊᓯᒻᒥᓱᑎᒃ, ᓯᕗᓕᓯᑦᓱᑎᒃ, ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᐊᓗᒻᒥᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᐃᑯᓪᓚᖁᔨᑦᓱᑎᒃ. ᓱᖅᑲᑕᐅᓕᕋᒥ ᐃᓅᓯᖓ. ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ. ᓲᕐᓗ ᑕᕝᕙᐃᓐᓈᐱᒃ ᐊᓯᑦᔨᓚᖓᙱᑑᒐᓗᐊᖅ, ᐊᔪᐃᓐᓇᓂᖅ, ᐊᓯᑦᔨᕋᓱᐊᕐᓂᖅ, ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᑎᕋᓱᐊᕐᓂᖅ, ᑕᕝᕙᐃᓐᓈᐱᒃ ᓄᐃᓚᖓᙱᑑᒐᓗᐊᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᓱᖅᑲᐃᓯᒪᔪᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓄᐃᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ 1948-ᒥᑦ America-ᒥᐅᑦ declaration-ᓚᔭᐅᔪᒥᒃ ᐊᑎᓕᐅᓚᐅᕐᓂᒥᒻᒪᑕ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓯᐊᓄᑦ ᓅᑉᐸᓪᓕᐊᓯᒻᒥᔪᖓ, ᑲᔪᓯᕙᓪᓕᐊᓯᒻᒥᔪᖓ, ᐊᓱᐃᓛ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ACIA, ᑕᐃᑲᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᐊᔪᐃᓐᓈᓪᓴᓱᑕ, ᓱᑯᐃᔭᐃᓃᑎᒍᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓚᐅᓕᖅᑎᓯᕋᓱᐊᖅᓱᑕ, ᑲᕙᒪᓂᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑦᑐᓂᑦ, America-ᒥᐅᓂᑦ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᕋᓱᐊᖅᓱᑕ, America-ᒥᐅᑦ ᑲᔪᓯᓕᖅᑎᓯᑦᑕᐃᓕᑦᓯᐊᖃᑦᑕᓚᐅᔪᔪᖅ ᑕᐃᓐᓇ Senator McCain ᐱᓗᐊᖅᑐᖅ, ᑕᐃᑲᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᔪᐃᓐᓇᓴᙳᐊᖃᑦᑕᓚᐅᔪᔪᖅ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᐊᖓᔪᓄᑦ, ᓂᐱᖃᐃᓐᓇᓕᒫᕋᓱᐊᖅᓱᓂ ᑕᐃᒪᙵᑦ. ᑕᒐ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᑕᐃᓐᓇ Senator McCain ᐅᖄᓕᕋᒪ. ᐆᒻᒪᑎᒥᒃ ᐱᓯᒪᙱᓗᐊᖅᑐᖅ ᐅᕆᐊᖓ ᐃᑉᐱᒋᓕᕋᒃᑯ ᐊᓪᓚᑕᕕᓂᒃᑲ ᐅᖄᓚᖓᔭᒃᑲ. ᓱᑯᐃᔭᐃᓂᕐᒧᐊᖓᓂᖅᓴᔫᔮᓕᕐᒪᑕ. ᐊᓱᐃᓛ ᐅᖄᕆᐊᖅᑐᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᐆᒻᒪᑎᒐᓂᖓ ᐱᓯᒪᔪᒥᒃ Senator McCain-ᑯᓐᓂᒃ ᐊᐃᑉᐸᖃᕐᒥᓱᖓ. ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ Senator-ᖑᒻᒥᔪᓂᑦ. ᑕᐃᑲᓂ ᓯᕗᓕᖅᑎᓂ ᓱᑯᐃᔭᐃᓂᕐᒥ ᒪᓕᑦᑎᖃᖅᓱᖓ ᓯᕗᓕᓲᑦᓴᔭᓂᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᐊᑏ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᓱᑲᓗᐊᖅᑐᐊᓗᒻᒥ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓕᕐᒪᑦ ᐊᑏ ᖃᓄᖅᑑᕋᓱᐊᕌᑦᓴᓚᐅᖅᑕ ᐃᒪᐃᓗ ᐊᔪᐃᓐᓈᑦᓴᖅᓱᖓ ᑕᐃᒪᐃᓗᖃᑦᑕᓯᒪᒐᒪ. ᓲᕐᓗ ᑳᑦᑐᐊᓘᖃᑦᑕᑐᕕᓂᐅᓯᒪᒻᒥᒪᑕ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ 1940s-ᓂ ᐱᕐᓕᓕᖅᑎᓗᒋᑦ America-ᒥᐅᑦ ᐱᐅᓕᑦᓯᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓂᒃ. ᐃᑲᔪᖅᓯᔪᐊᕐᔪᐊᓚᐅᖅᓯᒪᕗᓯ ᐱᕐᓕᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᓯᕗᓪᓕᕆᓚᐅᔪᔭᕗᑦ. ᐊᓱᐃᓛᓗ ᑕᐃᓐᓇ ᐅᖄᕕᓪᓗᐊᓯᐊᕋ ᓚᑦᓴᓕᕆᕙᕋ. ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ America-ᒥᐅᑦ ᐱᐅᓕᑦᓯᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐱᕐᓕᓕᖅᑐᓂᒃ. ᐊᑏ ᐊᑦᓱᕈᓐᓇᑐᒃᑰᓕᕋᑦᑕ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᑦᔪᑕᐅᑎᓪᓗᒍ ᐊᑏ ᐃᑲᔪᖅᓯᓚᐅᕐᒦᒃ ᓚᑦᓴᕆᕙᕋ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᓂᒃᑳᑦ, ᑕᐃᓐᓇᓗ ᐅᖄᕕᓪᓗᐊᓯᐊᕋ ᐅᓇᑕᖅᑎᓴᔭᐅᑦᓱᓂᓪᓗ ᓱᓇᐅᕝᕙ ᐅᓇᑕᖅᑎᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᓱᓂ. ᑕᒪᓐᓇᓕ ᐅᓇᑕᕐᓂᒧᐊᖓᑦᑕᙱᑦᑐᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᒍᑦ ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᑕ ᓱᖅᑲᐃᒍᓐᓇᕋᑦᑕ, ᐊᓯᑦᔨᒍᓐᓇᓯᐊᕋᑦᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑕᐅᓯᕐᒧᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ, ᓄᓇᕐᔪᐊᒧᑦ ᐊᑕᐅᓯᕐᒧᑐᐊᙱᑦᑐᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᒍᑦ ᐃᓅᕗᒍᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᕗᒍᑦ ᑐᙵᕕᖃᑦᓯᐊᓱᑕ ᐃᓗᖅᑯᓯᑦᓴᔭᑦᑎᓂᒃ, ᐱᖅᑯᓯᑦᑎᓂᒃ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ John McCain ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᓪᓚᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ America-ᒥᐅᓄᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ Arctic Climate Impact Assessment-ᒥᑦ ᐱᖁᔭᖅᑎᒍᑦ, ᐃᖅᑲᑐᐃᕕᑎᒍᑦ ᒪᓂᔨᕈᓐᓇᓯᓕᓚᐅᔪᔪᒍᑦ ᑲᕙᒪᑎᒃᑯᓄᑦ, ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᖁᓯᓗᒍ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᖅ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓯᓚᒥ ᐃᓱᒫᓗᒋᔭᐅᓕᖁᓗᒍ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓗᖅᑯᓯᕗᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᖅᑯᓯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓂᐊᕐᓂᕆᓲᕗᑦ, ᓲᕐᓗ ᑐᙵᕕᒋᓪᓚᕆᒋᐊᖃᕋᑦᑎᒍ, ᓲᕐᓗ ᐲᒍᑎᒋᓗᒍ. ᑖᓐᓇ ᑕᑯᕈᓐᓇᓯᕗᑦ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᑦ ᐊᐅᑉᐸᓕᐊᔪᒥ ᓯᑯᓂᑦ, ᓯᑯᑦᑎᓂᑦ, ᓄᓇᑦᑎᓂᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑭᐅᑦᓯᕇᑦᑑᓲᖑᓕᖅᑐᒥᑦ, ᓯᑯᐊᑦᓯᕇᑦᑑᓲᖑᓕᖅᑐᒥᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᐅᕙᖓ commissioner-ᖑᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᑖᑦᓱᒪ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᐊᖓᔪᓄᑦ. ᑕᐃᓐᓇ Aspen ᑲᑎᒪᔨᐊᐲᑦ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᑐᑦ, ᑲᑎᒪᔨᐊᕈᐃᑦ, ᓄᓇᕐᔪᐊᖅ ᐃᓱᒫᓗᓐᓇᑐᐃᑦ ᒥᑦᓵᓄᐊᖓᔪᓂᒃ ᐱᑕᖃᕐᒥᑦᓱᑎᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᔭᕋᑎᒃ ᒐᕙᒪᒃᑯᓂᒃ ᐱᓯᒪᑦᔭᕋᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓇᓱᑦᑎᐅᓱᑎᒃ ᑎᒥᐅᔪᕐᔪᐊᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ Prince, Monaco-ᒃᑯᓂ Prince-ᕆᔭᐅᑦᓱᓂ ᐊᑕᓂᐊᓗᒃ ᐃᕐᓂᖓ Monaco-ᒥ. ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᐊᓗᐃᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ Mary Simon-ᓗ, Foreign Affairs-ᑯᓐᓄᑦ ᐱᓇᓱᑦᑎᐅᖏᓐᓇᑎᓪᓗᒍ, Arctic Council-ᑯᓪᓗ, Patricia-ᓗ, Alaska- ᑯᓂ ᐱᓯᒪᒻᒥᓱᓂ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔨᐅᑦᓱᓂ ICC-ᑯᓐᓄᑦ, ᐱᓇᓱᑦᑎᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑕᐃᒃᑯᐊ Arctic Nations-ᑯᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑦᑐᐃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ, ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗ ᖃᓄᖅᑑᕋᓱᐊᖃᑦᑕᓕᓚᐅᔪᔪᑦ, ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᖁᔨᑦᓱᑎᒃ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᓱᖅᑲᐃᓕᕐᓂᖓᓂᒃ, ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂᒃ ᓱᑲᑦᑐᐊᓗᒻᒥᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᖅᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓯᑦᓴᖁᒍᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᑲᓇᑕᒥ, ᐃᒪᕐᕕᒥᓂᒃ ᖃᓄᖅᑑᕋᓱᐊᓯᒪᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑖᓐᓇ Marine Spatial Planning, ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᐃᒪᕐᕕᒥ ᐱᓇᓱᑦᑎᖃᑦᓯᐊᓕᖅᓱᑎᓪᓗ Northern Europe-ᒥ ᑕᕆᐅᑉ ᐊᑭᐊᓂ, ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᓪᓗ, United States-ᓗ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓕᕐᒪᖔᑕ, ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓕᕐᒪᖔᑕ, ᐸᕐᓇᐃᑕᐅᓯᒪᔪᒥᑦ ᑲᔪᓯᓕᖅᑎᑦᓯᓯᒪᓕᖅᑐᑦ America-ᒥᐅᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ Dallas ᐊᓪᓚᑕᕕᓂᖓ ᐅᖄᓚᐅᖅᑕᖓ, British Columbia-ᒥᐅᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᔪᓯᓕᖅᑎᑦᓯᓯᒪᒻᒪᑕ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐸᕐᓇᐃᓯᒪᑦᓱᑎᑦ ᑕᕆᐅᕐᒥᓂ ᐸᕐᓇᐃᑎᖃᕐᒥᒐᒥ. ᐊᓱᐃᓛ maybe 20 years, 20, ᐊᕙᑎᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᐊᓂᒍᖅᓯᒪᒍᓇᐅᓕᖅᑐᖅ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᕕᓂᐅᑎᓪᓗᓯ ᐃᖃᓗᓐᓂ 2011-ᖑᑎᓪᓗᒍ, ᖃᓄᖅᑑᕋᓱᐊᕐᓂᐅᑉ ᐃᒪᕐᕕᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᐊᖓᔪᒥᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᓪᓗ. ᐊᓱᐃᓛ ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᓯ. Sometimes they say it takes ᐃᓚᖓᒍᑦ ᐅᖃᖃᑦᑕᓲᖑᒻᒪᑕ 7-ᕕᓪᓗᑎᒃ ᐅᖃᐅᓯᕆᖃᑦᑕᓗᒍ ᑐᑭᓯᔭᐅᕚᓪᓕᓲᖅ, ᑕᒐ ᐃᓕᑦᓯ ᑐᓴᖃᑦᑕᕇᖅᓯᒪᓕᖅᑕᓯ ᐊᓪᓛᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐸᕐᓇᐃᒍᑎᖃᕐᓂᖅ ᐅᕙᖓ ᑐᑭᓯᒪᔭᒃᑯᑦ. Coined that work and ᑕᐃᓐᓇ Charles ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐸᕐᓇᐃᔨᐅᓯᒪᔪᖅ ᐅᖃᐅᑎᒐᓱᑦᓱᒍ, ᐃᓛ ᐃᒫᒃ ᓵᓚᖃᕈᓐᓇᓲᖑᓐᓇᒪ ᓚᒐᓱᑦᓱᒍ. ᑖᓐᓇ ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑕᐅᔪᖅ ᑭᓇᒃᑯᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᒪᖔᑕ ᑕᕆᐅᖓᓂ ᐊᑐᕈᓐᓇᑎᑕᐅᔪᑦ, ᒪᑉᐲᖓᑦᓯᐊᓗᑎᓪᓗ ᐅᖃᖃᑎᒌᒍᓐᓇᓯᐊᖃᑦᑕᓗᑎᑦ, ᑖᑦᓱᒪᙵᑦ ᐸᕐᓇᑕᐅᓯᒪᒍᑎᖓᓂᑦ, ᑕᒐ ᐅᕙᒍᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᓯᒪᑦᓱᑎᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᑎᒍᑦ, ᑖᓐᓇᓗ ᓄᓇᐅᑉ, ᐊᕙᑎᐅᑉ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓᓗ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᑦᓯᐊᓯᒪᓕᖅᓱᓂ, ᐃᓚᖏᓪᓗ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᑦᓱᑎᓪᓗ, ᐃᓚᖏᓪᓗ ᒪᑭᑎᑦᓯᕕᐅᒐᓱᒍᓐᓇᓱᑎᑦ, ᑖᓐᓇ ᒪᑭᑎᑦᓯᒐᓱᑦᑐᖅ, ᐱᕚᓪᓕᑎᑦᓯᒐᓱᑦᑐᖅ ᐊᑐᖅᑎᓯᒍᓐᓇᕆᐊᓕᒃ ᓇᐅᑐᐃᓐᓇᓕᒫᓂᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓇᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᖅᑰᒥᔪᖅ, ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖅᐸᐅᖅᑰᒥᔪᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕚᓪᓕᑎᑦᓯᒍᑕᐅᒐᓱᓐᓂᐊᑐᐃᑦ, ᒪᑭᑎᑦᓯᒍᑕᐅᒐᓱᓐᓂᐊᑐᐃᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᓯᐊᖃᑦᑕᕆᐊᓕᒃ ᐃᓄᓐᓂᑦ, ᓯᕗᖓᓯᒋᐊᖁᑎᒋᓗᒋᓪᓗ, ᐅᖅᓱᐊᓗᓐᓂᒃ ᑯᕕᔪᖃᖁᓇᒍ, ᐃᖅᑲᒥ ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑐᓄᓪᓗ, ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓂᐊᕐᓂᖓᓄᓪᓗ ᑕᕆᐅᖅ ᐸᕐᓇᑕᐅᓯᒪᔪᓂᖏᑦ, ᑖᓐᓇᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᒥᖃᕐᓂᓱᓂ, ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓂᑦᓴᒨᒻᒪᑦ, ᓯᕗᓂᑦᓴᑎᓐᓄᑦ ᐸᕐᓇᐃᒍᑕᐅᓯᒪᒻᒪᑦ, ᑖᓐᓇ ᐸᕐᓇᐅᑎᑐᐃᓐᓇᐅᒐᓗᐊᖅᓱᓂ ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᐅᑎᖅᑕᕕᐅᖃᑦᑕᖏᓐᓇᓕᒫᖅᓱᓂ, ᓄᑖᓂᑦ ᐃᓱᐃᓪᓕᐅᖃᑎᒌᑦᑐᓂᑦ ᓄᐃᔪᖃᖃᑦᑕᑎᓪᓗᒍ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓯᕗᖓᓯᒍᑎᒋᒋᐊᕆᐊᓕᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᐃᓕᑦᓯᒍᑕᐅᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑐᑦ ᓄᐃᖃᑦᑕᓕᕈᑎᓪᓗ ᑲᒪᒋᑦᓴᐅᑎᒋᖃᑦᑕᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖃᑦᑕᓂᐊᖅᐸᑕ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐅᕙᒍᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᓂᕿᖃᕐᓂᕗᑦ, ᐅᕙᒍᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᒍᑎᒋᓯᒪᔭᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓪᓚᑕᐅᕙᓪᓕᐊᑦᓯᐊᓗᑎᑦ, ᐊᓪᓚᑎᐅᕙᓪᓕᐊᓗᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓚᑦᓯᔨᐅᓗᑕ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒥᑦ, ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ, ᐊᓯᑦᑎᓐᓄᑦ ᑲᒪᒋᔭᐅᒍᓂ, ᐅᕙᑦᑎᓐᓅᓕᖓᙱᒻᒪᑦ. ᑕᒐ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᖅ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕈᓂ, ᓯᕗᓕᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕈᓂ, ᑕᐃᒪ ᐃᓕᑦᓯ ᐱᕙᓪᓕᐊᒐᑦᓯ, ᑕᐃᒪᓗ ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ Dallas ᐊᑑᑎᓯᒪᔭᙴᖅ. I think for me and for everybody here. So thank you for coming, Dallas, with your little girl. I think you were performing somewhere together. That I met you before. So it's good to see you again and with your wisdom. So, because if we go down that path of development on our lands and our waters without a plan, we'll get ahead of ourselves, and activities we later determined to be destructive will be nearly impossible to stop. So we do have to be really, really cautious about that and how we do it. And I do appreciate and realize there are a lot of variations of marine protection and planning going on here in Canada and our northern Arctic waters, but I'm really certainly not here to second guess what is already being started here. That's not my point. And whatever has already been discussed earlier this week as well. So, because I absolutely do trust in our own people who are here and know the lands and the waters like the palm of their hand. But I understand that through that work that we were doing, a full-blown MSP is still not there, but you're in there. You're completely in there. And so many things have happened too that give you that strength. And you know that story of, in the fall of 2010, through the courts, the protection of the lands around Baffin Island. A very successful story, actually, where there was a courageous, very courageous way in which leaders from the communities of Clyde River wanted to protect and stand on principle and protect their Inuit rights. And we certainly saw that happen with Jerry Natanine. You know that story of seismic testing. And he was able to, and his deputy mayor, Niore, as they stood strongly against seismic testing and how much damage that was going to do with the marine mammals. So, to make a long story short, Clyde River did in the beginning ᐃᓛᓂᐅᙱᑦᑐᖅ ᖃᒥᑦᓯᒪᑲᐃᓐᓇᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓲᑦ ᐃᑯᒻᒪᖅᑯᑎᓕᐅᕈᓐᓇᓂᕐᒧᑦ, ᑕᒐ ᑐᓴᖅᑕᐅᓚᕿᑦᓱᓂ ᑖᓐᓇ Jerry Natanine, ᓵᓚᖃᓚᕿᑦᓱᑎᓪᓗ ᐃᖅᑲᑐᐃᕕᑎᒍᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᑑᑎᒍᓐᓇᓯᐊᕐᒥᒪᑦ, ᐊᕼᐊᐃ, ᓄᓇᑦᑎᓂ ᐊᑑᑎᕙᓪᓕᐊᔪᐃᑦ ᐅᓄᖅᑐᒪᕆᐅᒻᒪᑕ ᓲᖑᓕᖅᐸᓪᓕᐊᑦᓱᑕᓗ ᒪᑭᑕᒋᐊᕈᑎᒋᒍᓐᓇᓕᖅᓱᑎᒋᓪᓗ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᔾᔨᐅᙱᑦᑑᓱᓂ ᐅᓂᒃᑳᑦᓴᓯᐊᕙᐅᔪᕈᑎᒋᔭᕋ, ᑕᐱᕇᓕᕈᓐᓇᓱᑦᓴᑕᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᖁᑎᑦᑎᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓯᖏᓪᓗ, ᑖᒃᑯᓂᖓᑦᓴᐃᓇᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᖅᑐᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᐃᓱᓕᑉᐸᓪᓕᐊᓂᒃᑯᑦ ᐅᖃᐅᓯᖃᕈᒪᑐᐃᓐᓇᖅᑯᖓ ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᓂᒃᑯᑦ ᓯᕗᓕᖃᑦᑕᓂᕐᒥᑦ, ᑖᓐᓇᓗ ᓴᒃᑯᐃᕙᓪᓕᐊᒋᐊᖃᓕᕋᑦᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖏᓐᓂᐅᖃᑦᑕᑐᓂ ᓄᓇᑦᑎᓂ. ᑖᓐᓇᓗ ᐅᕙᖓ ᐃᔾᔭᒍᒥᓇᖅᑑᓯᒪᔪᕆᔭᕋ ᐅᓇ, ᐊᕿᐊᕐᒥᐅᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᐱᒋᑦᓯᐊᑕᒃᑲ ᓄᓇᓕᖏᑦ, ᓅᒋᐊᖅᓯᒪᑎᓪᓗᒋᑦ ᐅᖅᓱᐊᓗᑦᑐᑐᓂ ᐃᓯᕐᓗᓕᐅᖅᑐᓂᑦ, ᑖᓐᓇ, ᑖᓐᓇ ᑐᓴᕋᑦᓴᓯᐊᕙᐅᔪᕈᑎᒋᒐᒃᑯ, ᑖᒃᑯᐊ ᓴᐳᒻᒥᓯᐊᕆᐊᓕᕗᑦ, ᐃᓄᑦᔪᐊᒥ ᐃᑯᒪᐅᑎᓕᐅᕈᑎᖃᖅᑐᖅ ᐃᓯᕐᓗᓕᐅᙱᖔᖅᑐᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᑲᓂ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ, ᐃᓛ, ᐊᖏᓂᖅᐸᐅᓱᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖑᓯᒪᔪᖅ, ᓱᖅᑯᐃᔭᐃᔨᖃᖅᓱᓂ, ᐃᓛ ᓱᖅᑯᐃᔭᐃᔨᒐᓚᐃᓪᓗ, ᑕᐃᑲᓂ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᓯᕗᓪᓕᒥ ᑕᑯᑎᑦᓯᒋᐊᕈᑕᐅᑦᓱᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᓲᕐᓗ ᑮᓇᖅᑖᑎᑕᐅᔪᖅᑎᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓱᖅᑯᐃᔭᐃᔩᑦ ᐃᓅᓂᕐᒥᑦ ᑕᑯᓐᓇᓗᐊᓲᖑᙱᒻᒪᑕ, ᑕᒐ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓂᕐᒥᑦ ᑕᑯᑎᑦᓯᒋᐊᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓯᒪᔭᕗᑦ, ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓂᑎᓐᓂᑦ, ᐃᓛ, ᐃᓅᖃᑕᐅᓂᑎᓐᓂᑦ ᐃᒫᒃ. ᑕᒐ ᐅᑯᐊ ᓴᕿᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᑎᓪᓗᑕ ᐅᖅᓱᐊᓗᑦᑐᖏᓐᓂᖅᓴᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐆᑦᑑᑎᑦᓴᓯᐊᕙᐅᒻᒥᔪᖅ ᐅᓇ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᕗᑦ ᓄᓇᑦᑎᓂ, ᐱᐅᔫᑦᓱᑎᓪᓗ, ᑐᓴᖅᑲᐅᓱᑕᓗ, ᑐᓴᓚᐅᖅᓱᑕᓗ Carsonᒥ ᐃᑉᐸᓴᖅ ᑕᖅᑯᑎᓂ ᓱᓇᓂ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᕐᒪᖔᑕ ᑕᖅᑯᑎᒃᑯᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑯᕙᓪᓕᐊᓕᕋᑦᑎᒍᑦ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᐃᑲᔫᑎᖃᑦᓯᐊᓚᕆᑦᑐᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ ᐊᑐᙱᓂᖅᓴᐅᒐᓱᓕᖅᑎᓪᓗᒍ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᑕᐃᑦ, ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᙱᑦᑑᓂᖃᕈᓐᓇᑐᓂ ᐅᕙᒍᑦ ᐃᑎᕐᕕᖃᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᑐᕆᑦᓯᙱᓚᖓ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᕈᓐᓇᙱᑦᑑᒍᑐᐃᓐᓇᕆᐊᓕᓐᓂᑦ, ᐊᑑᑎᖃᑦᓯᐊᙱᑦᑑᒍᑐᐃᓐᓇᕆᐊᓕᓐᓂᓘᓐᓃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓱᖅᑲᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓂᐊᓕᖅᑎᓪᓗᒍ ᓄᓇᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑕᐅᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᑲᔪᓯᓂᖃᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓯᒪᔪᑦ, ᒪᑭᑕᑦᓯᐊᕈᑎᒋᒐᓱᓯᒪᒐᑦᑎᒍᑦ ᑐᙵᕕᖃᑦᓯᐊᕈᑎᒋᒐᓱᑦᓯᒪ ᖃᒐᑦᑕ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᓯᐅᔨᓂᐊᕈᑦᑎᒋᑦ, ᓴᒃᑯᐃᓂᐊᕈᑦᑎᒋᑦ, ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᑎᑭᑉᐸᓪᓕᐊᔪᑦ ᐊᓯᐅᔨᒍᑎᒋᓂᐊᕋᑦᑎᒍ, ᑖᒃᑯᐊ ICC-ᒧᑦ ᑐᑭᑖᕈᑕᐅᓯᒪᔪᑦ, ᑕᐃᒪ ᐃᓱᒪᑦᓴᓯᐅᑦᓯᐊᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕐᓂᐊᑐᒍᑦ ᐊᑑᑎᔭᑦᑎᓐᓂᑦ, ᐱᓇᐃᓗᑕᖃᕈᑎᑦᑎᓐᓂᓗ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓅᑉᐸᓪᓕᐊᒐᓱᑦᑎᓪᓗᒍ, ᐊᑐᙱᓂᖅᓴᐅᒐᓱᑦᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒃᓱᖃᑕᐅᓂᕐᓗᖃᕐᓂᐊᑐᐃᑦ, ᓅᕙᓪᓕᐊᖃᑕᐅᒋᐊᖃᕐᒥᔪᖅ ᓴᐳᒻᒥᓗᒋᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᐃᒪᖁᑎᕗᓪᓗ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᑕᓗ ᑖᓐᓇ ᐱᕕᑦᓴᖃᕐᓂᖅ, ᐃᓛ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓ ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᓐᓇᐅᓕᖅᓱᑕᓗ, ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᕝᕕᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᓂᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑦᓯᒍᓐᓇᐃᓗᑕ ᑭᓯᐊᓂᓗ ᐱᓇᐃᓗᑦᓯᕈᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐱᑐᑦᑎᓯᐊᕐᓗᒋᑦ. ᐃᓱᓕᑉᐸᓕᐊᓯᒐᒪ ᖃᓄᐃᑉᐳᖓ, ᖄᖏᐅᑎᕗᖓ? ᓈᒻᒪᓈᖅᑐᖅ. ᖄᖏᐅᑎᓗᐊᕈᒪᙱᓇᒪ ᐅᕙᖓᓕᖅᑎᑦᓯᒍᒪᓇᖓᓗ. ᐅᓇᓗ ᐃᓱᒪᒋᒻᒥᔭᕋ ᐅᖃᐅᓯᕆᒍᒪᒻᒥᓱᒍ, ᓱᒧᓪᓕ ᐋᖅᑭᒋᐊᖅᑐᖅ ᐃᓛ ᐊᑐᓕᒪᙱᑦᑐᓂᒃ ᐊᑐᕆᐊᕈᓐᓇᕿᑖ? ᐃᓚᖏᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔫᒐᓗᐊᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᕿᑭᖅᑖᓗᒻᒥ ᑖᓐᓇ PJ ᐊᕿᐊᕈᖅ ᕿᑭᖅᑕᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓂᖓ ᐊᖓᔪᖅᑳᖑᑦᓱᓂ ᑕᐃᑲᓂ, ᐃᓛ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᒋᐊᕈᑎᖃᖅᐸᓪᓕᐊᑦᓱᓂᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑭᖅᑕᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᖏᑦ ᑕᐃᒃᑯᖓ ᑎᑭᐅᑎᕙᓪᓕᐊᔫᒐᓗᐊᑦ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᒐᓱᐊᒃᑲᓐᓂᕈᑎᑦᓴᓂᒃ. ᑖᓐᓇᓗ ᐱᑦᔪᑎᒋᒐᓱᑦᓯᒪᔭᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᙵᕕᓕᐊᖑᓯᒪᔪᑦ, ᑲᑎᒥᓕᐊᖑᓯᒪᔪᑦ, ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂᑐᖃᖅ ᐃᓕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᑦᔪᐊᒥ ᐃᓕᓴᐃᔨᒧᑦ, ᑖᓐᓇ ᕿᓂᑦᓯᐊᕈᓐᓇᒥᔭᓯ Google-ᑯᑦ, ᖃᐅᔨᓴᕈᑎᒋᓯᒪᔭᖓ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᖏᓪᓗ ᓄᓇᓕᑐᖃᑦᓴᔭᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓄᑦ ᐊᐃᖃᑦᑕᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᓱᒧᑦ ᑕᑯᒐᓱᐊᕈᑎᖃᖅᓱᑎᒃ ᓱᒧᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᓂᖃᖅᑐᑦ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᐃᓚᖏᓪᓗ ᑲᑕᑦᓯᒪᓗᐊᖅᑐᑦ ᐱᕚᓪᓕᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᐱᑕᖃᕋᓗᐊᖅᓱᑎᒃ. ᑖᓐᓇᓗ ᖃᐅᔨᒍᑎᒋᓯᒪᔭᖓ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒪᑦᓱᒍᓗ, ᑐᑭᓯᒍᑎᒋᓯᒪᑦᓱᒍᓗ ᐅᕙᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᓕᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᑐᑭᑖᕈᑕᐅᖃᑦᑕᓲᓂᑦ ᒪᓕᑦᓯᐊᙱᒃᑯᑦ ᐃᓛ ᐃᓱᒪᑦᓴᓯᐅᕈᑕᐅᖃᑦᑕᓲᓂᓪᓘᓐᓃᑦ, ᑕᒐ ᑲᔪᓯᓂᖃᑦᓯᐊᕈᓐᓇᑐᖅ, ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᐸᑕ ᓄᓇᓕᑐᖃᑦᓴᔭᐃᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓯᖏᑦ, ᑕᒐ ᒥᑭᓪᓕᑎᓗᐊᕆᐊᖃᙱᑕᕗᑦ, ᓯᕗᓕᖔᖅᑎᓗᒋᑦ, ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐆᒻᒪᕆᑦᓯᑎᒋᐊᕐᓗᒋᓪᓗ, ᑕᒪᒃᑯᐊᓕᒫᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᕗᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓱᒪᒋᐊᑦᓯᐊᓂᒃᑯᑦ, ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐅᓕᑦᓯᒋᐊᖅᑎᐅᒪᑕ ᐃᓛ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᐅᑦᓱᑎᓪᓗ ᓄᓇᑦᑎᓂᒃ, ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᖃᑦᑕᑐᑦᓴᐅᔪᕆᒋᕙᒃᑲ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᖃᐃᑎᕗᑦ, ᖃᐅᔨᒪᓂᖃᖅᑐᑦ, ᓯᓚᑐᓂᖃᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᑑᑎᓯᒪᓪᓚᕆᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖁᐊᖅᓵᓇᖅᑐᑰᓯᒪᔪᓂᑦ, ᓲᕐᓗ ᐸᐸᑎᒋᓯᒪᒐᑦᑎᒋᑦ, ᒪᒥᓴᖅᐸᓕᐊᒍᑎᖃᓕᕐᓗᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᑦᑎᓄᑦ ᐊᓪᓛᑦ ᓄᐃᑕᓪᓚᕆᓲᑦ, ᕿᑐᕐᖓᑎᓐᓄᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᓪᓛᑦ ᐊᑦᑐᐃᓂᖃᓲᖑᒻᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᖃᐃᑎᐅᑉ ᓲᕐᓗ ᐊᖑᑕᐅᓂᖓ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓕᕋᒥ ᓄᓇᑦᑎᓂᒃ ᓱᕐᕋᐃᓲᖑᒻᒥᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᑦᓯᐊᕆᐊᖃᓕᖅᑕᕗᑦ ᐅᑎᖅᑎᕙᓪᓕᐊᓕᕐᓗᒋᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖅᓵᑕᐅᓯᒪᒍᑎᖏᑦ ᐊᖑᑏᑦ, ᐅᐱᒍᓱᓐᓂᕆᓯᒪᔭᖏᑦ, ᓯᓚᑐᓂᕆᓯᒪᔭᖏᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᖃᖅᑕᖏᓐᓇᓕᒫᓲᖑᑦᓱᒍᓗ, ᐃᑉᐸᓴᖅ ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᓚᐅᕐᒥᔭᕋ, ᑭᒃᑯᓄᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓴᓇᔭᐅᒋᐊᙵᓯᒪᕙ? ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᑕᒃᑲᓃᑦᑐᑦ ᐃᓪᓗᓕᒍᓐᓇᑐᐃᑦ ᐊᐳᒻᒥᑦ, ᐅᖅᑰᓂᖃᕈᓐᓇᑐᒥᒃ, ᓯᓂᕝᕕᐅᒍᓐᓇᑐᒥᓪᓗ. ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᐅᕙᖓ ᐃᓅᓚᐅᖅᑎᓇᖓ, ᐃᓛ ᐃᓪᓗᕕᒐᕐᒥᐅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑕ ᓄᓇᓕᑭᑦᑑᓱᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᐃᕐᓂᓱᑦᓰᕕᐅᒍᓐᓇᑑᑦᓱᑎᒃ, ᐃᓅᕕᐅᒍᓐᓇᑑᑦᓱᑎᒃ ᑖᓐᓇ ᓯᓚᑐᓂᒃ ᓴᓇᑐᓕᓂᐅᑦᓱᑎᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑎᕐᕕᒋᒃᑲᓐᓂᕋᓱᒋᐊᖃᕐᓂᐊᑕᕗᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᖅᑎᒍᑦ ᓲᖑᓂᕗᑦ. ᐅᓇᓗ ᐅᖃᐅᓯᕆᒃᑲᓐᓂᕈᒪᒻᒥᓱᒍ ᐱᕕᑦᓴᖃᓱᖓᓂᕐᓂ. ᑕᐃᑲᓂ ᓄᕙᓐᓇᔪᐊᖃᖅᑎᓗᒍ ᑰᑦᔪᐊᒥᐅᑕᐅᖏᓐᓇᓱᖓ ᐊᐱᕆᔭᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᖃᓄᖅ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᔪᐃᑦ ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᓂᕐᒥ ᓱᑯᐃᔭᐃᖃᑦᑕᓂᕐᒥᓗ ᐊᐱᕆᔭᐅᓯᒪᒐᒪ. ᑕᐃᑲᓂ ᑲᑎᒪᓂᑦᔪᐊᒪᕆᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᓱᑯᐃᔭᐃᓂᕐᒥᑦ. ᓄᓇᕕᐅᑉ ᓯᓚᑖᓂ ᐃᓛ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᖃᑕᐅᑎᑦᓱᑕ, Portugal-ᒥᐅᓄᑦ ᑲᑎᖓᑎᑕᐅᑦᓱᑕ, ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᔫᑦᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ 37-ᖑᑦᓱᑎᒃ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᑦ 1200-ᓗ ᓱᑯᐃᔭᐃᔩᑦ ᐃᓚᐅᑦᓱᑎᒃ ᐊᐱᕆᔭᐅᓚᐅᔪᒐᒪ ᑕᐃᑲᓂ ᐅᖃᖃᑕᐅᒍᓐᓇᒪᖔᕐᒪ. ᓴᕿᒋᐊᕈᑎᒋᒐᓱᑲᑕᕋᑦᑕ, ᕿᑦᑕᐃᕆᐊᕈᑎᒋᓕᕐᓗᒍᓗ ᓲᓯᒪᓕᖅᑭᑕ ᓄᓇᕐᔪᐊᑎᓐᓄᑦ, ᖃᓄᐃᓗᕐᕕᖃᖅᓯᒪᓕᖅᑭᑕ, ᐊᑕᐅᓯᑐᐊᒥᒃ ᓵᑕᑦᓴᐅᓂᕋᐃᙱᓪᓗᑕ ᓲᕐᓗ China-ᑐᐊᖑᙱᒪᑦ ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓂᒻᒪᒍᑕᐅᖃᑦᑕᑐᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐅᖅᑰᓯᕙᓪᓕᐊᓂᖓ ᓱᑲᓪᓕᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊᓂ ᐅᖃᐅᑎᒍᒪᓚᐅᔭᒃᑲ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓱᑯᐃᔭᐃᔩᑦ ᑐᑭᓯᒍᓐᓇᑕᖏᓐᓂ. From a ᐅᓇᓗ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᑦ, ᐊᓪᓚᑕᐅᓯᒪᔪᑦ, ᑕᑯᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ ᐊᑐᐊᖅᓱᒍ, ᑐᓴᖅᓯᒪᖅᑰᑕᓯ Gus Speth, ᑕᐃᓐᓇ ᓱᑯᐃᔭᐃᔨ ᐅᖃᐅᓯᕆᓯᒪᔭᖓ ᐊᑐᖃᑦᑕᓲᕋ ᐅᓇ. ᑕᐃᑲᓂ ᑖᓐᓇ Gus ᐅᖃᖅᓯᒪᒻᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᒋᖃᑦᑕᓯᒪᔭᒃᑲ ᐅᖃᐅᓯᐅᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᐊᕙᑎᐅᑉ ᓱᕋᑉᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓗ ᑖᒃᑯᐊ 30 ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓱᑯᐃᔭᐃᓂᒃᑯᑦ ᑭᐅᒋᐊᕈᑎᒋᒍᓐᓇᓯᒪᖅᑰᔪᕆᑦᓱᒋᑦ ᑕᒻᒪᓯᒪᒐᒪ ᑭᓯᐊᓂᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᑮᓇᐅᔭᓂᑦ ᒥᓐᓂᖃᑦᑕᓃᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᓗᐊᙱᒻᒪᑕ ᓱᑯᐃᔭᐃᔩᑦ ᖃᓄᖅ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᙱᒐᓱᐊᕆᐊᒥᑦ. ᑕᒐ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᕆᓚᐅᖅᑕᑲ ᑎᑭᑦ ᑐᓴᖅᑕᐅᓱᑎᑦ, ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓱᑯᐃᔭᐃᔩᑦ ᑐᓴᖅᑐᒪᕆᐅᑦᓱᑎᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᓇᓕ ᐅᖃᐅᓯᕆᒐᓱᓪᓛᑐᖅᑕᕋ ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᑰᖃᑦᑕᓲᖑᒐᑦᑕ, ᑐᑭᓯᕚᓪᓗᓱᑕᓗ ᐃᓚᖓᒍᑦ ᓅᒋᐊᒃᑲᓂᕆᐊᖃᓲᖑᔪᖅ ᓴᕿᒋᐊᕐᓗᑕᓘᓐᓃᑦ ᓴᖑᒋᐊᕐᓗᑕ, ᑖᓐᓇᓗ ᑲᔪᓯᒋᐊᒃᑲᓂᕈᑎᒋᓗᒍ ᑕᐃᑲᓂ ᐊᐱᖅᓱᓕᕐᒥᒐᒪ ᖃᓄᖅ ᐃᑲᔪᕆᐊᕈᓐᓇᖁᖓ, ᑕᒐ ᐊᓯᖏᓐᓄᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᕐᕕᖃᐃᓐᓇᓕᒫᓲᖑᒻᒥᒐᒪ, ᑕᒐ ᑭᐅᔭᐅᓕᖅᓱᖓ, ᐱᐅᓕᑦᓯᒐᓱᑐᐃᓐᓇᕈᓐᓃᕆᑦ ᐅᕙᑦᑎᓂᑦ, ᐅᕙᒍᓪᓕ ᑲᒪᒋᔭᑦᓴᖃᖅᑐᓴᐅᕗᒍᑦ ᐅᕙᑦᑎᓅᓕᖓᔪᓂᑦ ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᑕ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᑐᓴᐅᒻᒪᖔᑦᑕ. ᐅᓇᑦᑕᐅᖅ ᐊᑐᖃᑦᑕᓲᕆᒻᒥᔭᕋ ᐅᖃᐅᓯᐅᓯᒪᔪᑦ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᕐᒧᑦ ᓅᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᓂᕐᒧᓘᓐᓃᑦ, ᐅᓇ, ᐅᕙᑦᑎᓂᑦ ᐱᐅᓕᑦᓯᒐᓱᐊᙱᓪᓗᑎᑦ, ᓇᒻᒥᓂᖔᖅ ᐱᐅᓕᒐᓱᐊᖃᑦᑕᓗᑎᑦ, ᑕᐃᒪ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᓐᓇᓂᐊᕋᕕᑦ. ᑖᓐᓇ ᐃᓛ ᐊᓯᔾᔨᕈᑎᒋᓯᒪᑦᓱᒍ ᑕᒪᓐᓇ, ᑖᓐᓇ ᓇᐅᑐᐃᓐᓇᖅ, ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐊᓯᔾᔨᖃᑦᑕᕈᓂ ᐊᑦᑐᐃᓂᖃᕈᓐᓇᑐᖅ, ᐅᕙᒍᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᖅ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᒻᒪᑦ ᐊᑦᑐᐊᒪᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᑖᓐᓇ ᐃᓅᓂᕐᒥ ᐊᓯᔾᔨᕈᓐᓇᓂᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᕆᒐᒃᑯ ᐱᑕᖃᕆᐊᖃᖅᑐᕆᑦᓱᒍᓗ ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᖓᓗ ᐊᑑᑎᒍᓐᓇᓂᐊᖅᑐᖅ ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᓂᒃᑯᑦ ᑐᑭᓯᒪᓗᑕᓗ ᖃᓄᖅ ᐊᓯᑦᑕ ᐃᑉᐱᓂᐊᓂᖏᓐᓂᓘᓐᓃᑦ ᐊᖏᖅᑎᑕᐅᓯᒪᑦᓯᐊᕈᒪᑦᓱᑕᓗ ᐅᑉᐱᕈᓱᑦᓯᐊᓂᕐᒥᓗ ᑐᙵᕕᖃᕈᒪᒻᒥᒐᑦᑕ. ᑖᓐᓇ ᐃᓱᓕᑉᐸᓕᐊᒍᑎᒋᓗᒍ ᓂᐊᖅᓱᒍ ᒫᓐᓈᐱᒃ ᐅᖃᖅᑕᒋᓐᓇᓕᒫᓲᖑᑦᓱᖓᓗ ᓇᕝᕚᕋᓱᖃᑦᑕᓕᒫᓲᖑᑦᓱᖓᓗ ᐅᕙᖓ ᖃᓄᖅ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᓐᓇᓂᕋ, ᐅᕙᖓ ᐃᓕᑦᓯ, ᐊᕼᐊᐃ, ᓈᓚᑦᑕᐅᒪᕆᑦᓯᒪᓕᕋᒪ ᐊᕐᕌᒍᒐᓴᕐᓂᑦ ᐅᖄᔨᐅᖃᑦᑕᓲᖑᑦᓱᖓᓗ, ᐃᓕᓴᐃᖃᑦᑕᓲᖑᑦᓱᖓᓗ, ᐃᓕᖅᑯᓯᕐᒥ ᐃᓕᓴᐃᓲᖑᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᖓ, ᐃᓕᑦᓯᓕ ᐃᓕᓴᐃᔨᐅᒐᑦᓯ ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᓯᓂ, ᐅᕙᖓᓕ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓᓂᑦ ᐃᓕᓴᐃᒍᑎᖃᓲᖑᕗᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᒌᙱᓂᖃᕐᒪᑕ. ᑖᓐᓇ ᑐᙵᕕᑦᓴᑖᕈᑎᒋᓯᒪᒐᒃᑯ, ᑖᓐᓇ ᐃᓛ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖓ ᐃᓕᖅᑯᓰᑦ, ᐃᓕᓴᐃᒍᑎᒋᓕᖅᓱᒍ, ᑲᐃᓪᓗᑐᐃᒍᑎᒋᓕᖅᓱᒍᓗ ᐃᓅᖃᑎᑦᑎᓂᑦ. ᐅᕙᒍᑦ ᑐᙵᕕᖃᑦᓯᐊᓯᒪᓂᕗᑦ, ᐃᓄᒻᒪᕆᓐᓂ ᐃᓄᑐᖃᕐᓂ ᐱᕈᖅᓯᒪᒐᒪ ᓄᓇᓕᑭᑦᑐᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᒻᒪᕆᓕᒫᖏᑦ ᐃᓄᑐᖃᓕᒫᖏᓪᓗ ᑎᓐᓄᓪᓗ ᐃᓕᓴᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒐᒪ ᑖᓐᓇ ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᖃᕿᐊᓕᕈᑎᒋᓯᒪᑦᓱᒍ. ᑕᐃᒪ ᐃᓕᑉᐸᓕᐊᓂᕐᒥᑦ ᐱᐅᒋᔭᖃᐃᓐᓇᓕᒫᖅᓱᖓᓗ, ᑖᓐᓇ ᐅᖄᕈᑎᒋᒍᒪᑐᐃᓐᓇᒥᔭᕋ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᕐᒥ ᓂᐱᓕᐅᖅᓯᒪᒍᑎᒋᑦᓱᒋᓪᓗ, ᑖᓐᓇ ᐅᓕᕐᓇᐃᓯᒍᑎᓪᓗᑐᖃᙱᑑᒐᓗᐊᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓱᒪᑦᓯᐊᕋᓱᓐᓂᒃᑯᑦ ᓯᕗᓕᖃᑦᑕᓂᖅ ᑭᓯᐊᓂᓕ, ᐊᕼᐊᐃ, ᖃᓄᖅ, ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᓯ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑕ ᑕᑯᓐᓇᙱᓪᓗᒋᑦ ᑭᓯᐊᓂᓕ ᐅᑉᐱᕈᓱᒍᑎᒋᑦᓯᐊᕋᓱᓪᓗᒋᑦ, ᑕᐃᒪ ᐅᑉᐱᓂᕐᒨᖓᙱᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓛ ᐅᑉᐱᓂᕐᒥᒃ ᐊᑐᖃᑦᑕᓲᓂᒃ ᐊᑭᕋᖅᑐᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᖓ ᑭᓯᐊᓂᓕ ᐱᐅᓂᖃᕈᓐᓇᒥᒻᒪᑦ ᐅᖃᕆᐊᑦᓯᐊᑐᐃᓐᓇᖁᖓ. ᐅᕙᒍᑦ ᐃᓅᓂᕗᑦ ᑎᒥᖃᕐᓂᕗᑦ ᑕᑯᓐᓇᕆᐊᕐᓗᒍ, ᐊᓪᓛᓘᓐᓃᑦ ᐃᓛ ᐅᖃᓕᒫᒐᕐᒨᓯᒪᔭᕋ, ᖃᓄᖅ, ᑖᓐᓇ Sanders ᐅᖃᖅᑎᑕᐅᑦᑕᐃᓕᓯᒪᑎᓪᓗᒍ ᑖᒃᑯᐊ, ᐊᕼᐊᐃ, ᐃᓅᑉ ᐅᓂᒃᑲᐅᓯᖓ ᐊᓯᔾᔨᓲᖑᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇᓗ ᐊᕐᓇᐅᓂᕗᑦ ᓴᐳᒻᒥᒍᒪᓲᖑᒐᑦᑕ ᐊᕐᓇᐅᓂᕗᑦ ᐊᑐᖅᓱᒍ, ᐃᓛ ᐊᖑᑏᑦᑕᐅᖅ ᒥᔫᒐᓗᐊᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᓯᒪᔭᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᓂᖏᓐᓂ ᐱᓯᒪᑦᓱᓂ. ᑕᒐ ᐅᓕᕐᓇᐃᓯᒍᑎᒋᓯᒪᔭᖓ ᓱᒧᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓱᒪᑦᓯᐊᕋᓱᓐᓂᒃᑯᑦ ᓯᕗᓕᕈᓐᓇᓂᖅ ᑖᓐᓇ ᓴᙱᓂᖃᕐᓂᖅ ᐱᓯᒪᓲᖅ ᓇᓪᓕᒍᓱᓐᓂᒥᑦ ᓲᓱᒋᔭᖃᑦᓯᐊᓂᕐᒥᑦ, ᐃᒻᒥᓂᓪᓗ ᐊᓯᒥᓪᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᓲᖑᓂᖃᕐᓂᖅ ᐱᓂᖃᓲᖅ, ᑖᓐᓇ ᐃᓛ ᐃᓱᒪᑦᓯᐊᕋᓱᓐᓂᒃᑯᑦ, ᐱᑦᓯᐊᕋᓱᓐᓂᒃᑯᑦ ᓯᕗᓕᖃᑦᑕᓂᖅ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᐊᓪᓛ ᐅᓇ ᐃᖅᑲᐅᒪᑦᓱᖓᓗ ᐃᒻᒪᖄ ᒪᕐᕉᓯᒪᖅᑰᑐᖅ ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᖅ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᕙᓪᓕᐊᔭᑎᑦ ᐊᕿᓗᐊᕐᒪᑕ, ᓂᙵᐅᒪᔨᐅᙱᓇᒪ ᑕᐃᒪᓗ ᐃᑉᐱᓂᐊᓂᖃᓲᖑᓇᖓ, ᑕᐃᒪ ᐱᕈᖅᓴᔭᐅᓯᒪᒐᒪ ᐊᕿᑦᑐᓄᑦ, ᐅᖄᔨᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᓄᑦ ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᓲᖓᓂᖃᑦᓯᐊᒥᔪᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᕐᕉᒃ ᐃᓛ ᐃᓕᓴᖅᑕᐅᓯᒪᓂᕋ ᐃᓄᑐᖃᑦᑎᓄᑦ ᐃᓄᒻᒪᕆᑦᑎᓄᓪᓗ ᐅᓇᓗ ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᖅ ᐅᓇ ᖃᐅᔨᒪᓂᖃᕐᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓂᙵᐅᒪᓂᕐᒥᑦ ᑕᐃᒪ ᐅᕙᖓ ᐊᑐᕈᒪᓯᒪᔭᕐᓂᒃ, ᐃᓅᓯᕆᒍᒪᔭᕐᓂᒃ, ᑕᒪᓐᓇ ᓂᙵᐅᒪᓂᖅ ᐊᑦᑐᐃᓂᖃᓲᖑᒻᒪᑦ ᐃᑉᐱᓂᐊᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᒥᑭᓪᓕᖅᑎᖃᑦᑕᙱᓪᓗᒋᑦ ᐃᓅᖃᑎᕗᑦ, ᑖᓐᓇ ᐃᓛ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᓂᙵᐅᒪᓂᖅ ᓲᕐᓗ ᐅᐃᕆᒥᓇᖅᑑᒍᓐᓇᒥᑦᓱᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑯᖃᑦᑕᓕᕐᒪᕆᑦᑕᕗᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᑎᓐᓂ. You can't. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓂᙵᐅᒪᔪᓂᒃ ᐋᓐᓂᐊᔪᓂᒃ, ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᓪᓗ ᑲᔪᓯᑦᓱᓪᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐋᓐᓂᐊᑎᑕᐅᕕᖓᖃᑦᑕᑐᑦ, ᑖᓐᓇ ᓂᙵᐅᒪᓂᖅ ᕿᕕᖅᓯᒪᓂᖅ ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ, ᑕᒪᓐᓇᓕ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᑦᓴᓯᐊᖑᙱᑦᑐᖅ ᓂᙵᐅᒪᓂᐊᓗᒃ, ᑖᓐᓇ ᑕᒃᑲ, ᑭᓯᐊᓂ ᓂᙵᐅᒪᑦᓱᓂᖓ rage-ᓗ outrage-ᓗ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑑᒻᒪᑎᒃ, ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᕿᕕᕐᓂᓗ ᓂᙵᐅᒪᓂᓪᓗ ᐊᔾᔨᒌᙱᑑᒻᒥᒪᑎᒃ. ᑕᒪᙵ ᓂᙵᐅᒪᓂᖅ ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᒋᒍᓐᓇᑕᕗᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᕿᕕᕐᓂᖅ ᓂᙵᐅᒪᓂᖅ ᐱᑦᔪᑕᐅᑎᓪᓗᒍ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᑦᓴᐅᓯᐊᙱᑦᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑕᐃᑲᓂ ᐃᖃᓗᒻᒥᐅᙳᑦᓱᖓ 2010-ᖑᑎᓪᓗᒍ, ᑕᐃᑯᖓ Montreal-ᓕᐊᖃᑦᑕᓱᖓ Maine-ᓕᐊᓯᑦᓴᖅᓱᖓ ᐊᖁᖅᓱᖓ ᐃᖃᓗᓐᓂ ᐱᑦᓱᖓ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᑖᕙᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᒥᐅᙳᑲᐃᓐᓇᓯᒪᒐᒪ, Maine-ᒥᐅᙳᑦᓱᖓ America-ᒥ. ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᖅᓱᖓ ᑕᐃᑲᓂ ᐃᖃᓗᓐᓂ, ᑕᒫᓃᙱᓐᓇᕕᑦ, ᑕᒫᓂᒥᐅᖑᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᑎᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᐃᓚᐅᑦᓯᐊᖁᔨᕗᒍᑦ, ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᒍᓐᓇᕿᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓂᐱᓕᐅᑦᓴᐅᑎᒋᒍᓐᓇᕿᑦ, ᐊᐱᖅᓱᐅᑎᑦᓴᖃᕋᑦᑕ ᐃᓕᓐᓂᒃ, ᓂᐱᓕᐅᖅᓯᒪᕇᖅᑐᒥᒃ ᖃᐃᑦᓯᒍᓐᓇᕿᑦ ᓚᑦᓱᑕ, ᓚᔭᐅᒐᒪ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᖏᖅᓱᖓ. ᓱᓇᐅᕚ ᐃᓕᓐᓄᑦ ᑐᑭᖃᖅᑲ ᓯᕗᓕᕐᓂᖅ? ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑭᐅᒋᐊᖃᓯᑦᓴᖃᕋ ICC-ᑯᓐᓄᑦ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔨᒋᔭᐅᓯᒪᒻᒥᒐᒪ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᑦᓱᖓ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐃᓕᑦᓯ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᒋᐊᑐᙱᑦᑐᓯ ᑲᕙᒪᓕᕆᓂᑎᒍᑦ, ᐊᑖᓇ ᐳᐃᒍᓲᖑᔪᒍᑦ, ᐅᕙᒍᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᒍᓐᓇᓯᐊᖅᑐᒍᑦ ᑲᕙᒪᓕᕆᙱᒃᑲᓗᐊᕐᓗᑕ. ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐱᑐᑦᓯᒪᑦᓴᖏᓐᓇᑕ, ᐃᒫᒃ ᓲᕐᓗ ᓂᐱᖃᙱᑑᕆᐊᑐᑦᓴᖏᓪᓚᑎᑦ, ᑕᒃᑯᐊᓕ ᑲᕙᒪᓕᕆᙱᓇᕕᑦ ᓂᐱᖃᕈᓐᓇᕆᕗᑎᑦ, ᓯᕗᓕᕈᓐᓇᕆᕗᑎᑦ, ᐅᕙᒍᓪᓕ, ᐅᕙᓐᓄᓕ ᑐᑭᓕᒃ ᐃᒫᒃ, ᒥᑭᔪᐊᐱᒻᒥᒃ ᑕᑯᓐᓇᒍᓐᓇᐃᓗᖓ, ᐊᖏᓂᖅᓴᒥᒃ ᑕᑯᓐᓇᖔᕐᓗᖓ, ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᐱᓯᒪᒻᒪᑦ ᓯᕗᓕᕐᓂᖅ, ᑖᓐᓇ ᑕᑯᓐᓇᓯᐊᖔᕐᓗᒍ, ᓄᓪᓚᖓᑦᓯᐊᓱᓂ, ᐅᐃᒪᖅᓯᖓᒐᓂ ᑕᑯᓐᓇᓯᐊᖅᓱᓂ. ᑖᓐᓇᓕ ᑕᐃᒪᙵᑦ ᓯᕗᓕᕐᓂᖅ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᑕᑯᖅᑳᕆᐊᖃᕋᑦᑕ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑦᑎᓂᒃ ᑲᑉᐱᐊᓱᓐᓂᒥᐅᙱᑦᑐᖅ, ᐱᓯᒪᒋᐊᖃᙱᑦᑐᖅ, ᑐᙵᕕᖃᕆᐊᖃᙱᑦᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᓲᕐᓗ ᐱᕕᑦᓴᑭᓐᓂᓴᐅᒻᒪᑦ ᑲᑉᐱᐊᓱᓐᓂᒥᒃ ᑐᙵᕕᖃᖅᓱᓂ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐃᓱᓕᑉᐸᓕᐊᒍᒪᓕᖅᑐᖓ ᐅᕙᖓ. Johnny Peters-ᒥᒃ ᐱᒋᐊᕐᕕᖃᓚᐅᖅᑐᒍᑦ, ᐱᐅᔪᖅᑐᐊᕌᓗᒻᒥᒃ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖃᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓯᑎᖅᑐᐊᕌᓘᑦᓱᓂ ᐊᓯᑦᔨᑐᐃᖃᑕᐅᕕᖓᓯᒪᔪᖅ ᐱᕙᓪᓕᐊᓂᕐᒥᒃ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᐅᖁᒪᐃᑦᑐᑰᖅᓯᒪᒐᑦᑕ, ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓯᑎᐊᓗᓐᓂᒃ ᐃᓅᓯᖅᑎᓂᒃ ᐱᑕᖃᓯᒪᒐᑦᑕ ᑐᓐᓂᒪᓪᓚᕆᑦᑐᐊᓗᓐᓂᑦ. ᑖᓐᓇ ᐃᓕᑦᓯ ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓐᓇᑦᓯᐊᖅ, ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᖅᑎᒎᕋᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᓯ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᓲᕗᓯ. ᐃᓕᑦᓯ ᑕᑯᑦᓴᕈᖅᑎᓯᕙᓱᖔᓚᐅᕆᑦᓯ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᓂᓯᓐᓂᑦ, ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᑦᓴᐃᓐᓇᕆᐊᑐᑦᓴᖏᓪᓚᑎᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᓚᖓᓗᑎᑦ, ᐅᕙᒍᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᖃᑕᐅᒋᐊᖃᓕᕐᒥᒐᑦᑕ. ᑕᑯᖅᑲᔭᙱᑕᒥᓂᑦ ᑎᑭᐅᑎᖅᑲᔭᙱᓚᖅ ᐃᓄᒃ. ᑕᑯᓐᓇᓗᑕ ᑎᑭᐅᑎᒍᓐᓇᖁᒍᑦ ᐅᐸᒍᒪᔭᑦᑎᓄᑦ, ᑕᑯᒍᒪᔭᑦᑎᓄᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑕᐃᒪ ᖃᓄᐃᓕᐅᓕᕐᒪᖔᑕ, ᓱᓇᒥᒍᒪᒻᒪᖔᑕ, ᓯᕗᒧᐊᖅᓴᐅᑎᒋᑦᓯᐊᓂᖅᓴᐅᓚᖓᔪᒍᑦ ᖃᐅᔨᒪᒍᑦᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᑯᑎᑦᓯᓗᑕ ᐱᔪᓐᓇᓂᐊᓗᑦᑎᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑦᓱᕈᓴᕈᑎᕕᓂᑦᑎᓄᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᙱᖔᕐᓗᑕ, ᐅᖁᒪᐃᑦᑐᑰᕈᑎᕕᓂᑦᑎᓄᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᙱᖔᕐᓗᑕ, ᓲᖑᓯᑎᕈᑎᖔᕐᓗᒍ. ᐅᐱᒍᓱᕐᔪᐊᑐᐊᓘᑦᓱᖓᓗ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐃᓕᑦᓯᓄᑦ ᐃᓚᐅᕐᔪᐊᑐᐊᓘᓚᐅᕋᒪ, ᓈᓚᕕᖓᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖓ ᖃᓄᖅ ᐱᕙᓪᓕᐊᓂᓯᓐᓂᑦ, ᔮᓂᐊᕐᒥᓗ ᓇᑯᖅᓴᕕᖓᑐᖓ ᐅᕙᓐᓂᒃ ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᐊᔪᐃᓐᓇᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑎᒃ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓱᑎᑦ. ᐱᐅᔪᓪᓚᕆᐊᓘᒻᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᓯ ᐃᑦᔭᕋᑦᓴᓯᐊᕌᓘᑦᓱᓂᓗ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᓯ, ᐊᖅᑯᓯᐅᖅᑐᑎᑐᑦ ᓲᕐᓗ ᐊᖅᑯᑎᑦᓯᐊᕌᓗᒻᒥᒃ ᐊᑐᖅᓱᓯ, ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᒐᑦᓯ ᓄᓇᒥᑦ ᑐᙵᕕᒻᒥᑦ ᐱᓯᒪᔪᓂᑦ, ᐃᓄᓐᓂ ᐱᓯᒪᔪᓂᑦ ᑐᙵᕕᖃᖅᓱᓯ ᐱᕙᓪᓕᐊᒐᑦᓯ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᐳᒻᒥᒐᓱᐊᖅᓱᓯ ᐊᓐᓂᑐᕈᓯᕆᓲᓯᓗ ᐃᓕᑦᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒍᒥᐊᕐᓗᒋᑦ, ᓴᒃᑯᒋᓗᒋᑦ, ᐊᓯᑦᔨᑐᐃᒍᓐᓇᓚᕆᖅᑯᒍᑦ. ᓇᑯᕐᒦᔪᐊᕌᓗᒃ ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᑕᐅᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᐅᖄᕈᓐᓇᑎᑕᐅᒐᓱᐊᖅᓱᖓ. ᐅᖃᕈᓐᓇᑎᑕᐅᑦᓱᖓ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᐋᓗᒻᒥ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Sheila. Oh. ᓇᑯᕐᒦᔪᐊᕌᓗᒃ Sheila. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᖁᒻᒥᓗᕆᐊᖅᑐᓚᐅᕆᑦᓯ, ᐱᕈᖅᑐᕕᓂᐊᐱᓐᓂᓗ, 15 minutes-ᓂ ᕿᑲᑲᐃᓐᓇᓯᕗᒍᑦ, ᐅᖁᒻᒥᓗᑲᐃᓐᓇᓯᒋᕗᒍᑦ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓯᕿᙳᔭᖅ ᓱᑲᑦᑑᓵᕐᒪᑦ. ᓱᑲᑦᑑᓵᕐᒪᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ ᖃᐃᓯᒪᒐᑦᓯ. ᑲᔪᓯᕙᓪᓕᐊᓚᐅᕐᓂᐊᒥᒐᑦᑕ. Trivia time. Time for trivia. We still have some beautiful prizes. I would also like to appreciate and thank Nunavut Planning Commission. They gave us a couple of prizes. They provided travel mug, coffee mug, coffee travel mug, or whatever liquid you want to put. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ, ᑖᓐᓇ Rebecca ᑐᐃᓐᓇᒪᑦ. ᐊᖏᓗᐊᙱᓂᖅᓴᐃᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᒪᕐᕉᒃ ᓵᓚᖃᐅᑎᐅᓚᖓᔫᒃ. ᑐᑭᓯᓇᑦᓯᐊᓴᓚᐅᖅᐳᖓ ᐅᖃᐅᓯᔭᕋ. ᑖᓐᓇ ᐊᐱᕆᒌᕈᒪ ᐃᓵᓗᓯ, ᑕᑯᖅᑳᑕᑐᐃᓐᓇᕋ ᖃᓂᖑᓇᐅᑎᒧᕐᓗᑎᒃ. ᑕᐃᒪ ᓵᓚᖃᐅᑎᑖᕐᓂᐊᓚᒐᕕᑦ ᑖᕙᓂ ᒫᑕ ᓵᒥ. ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ ᐊᐱᖅᑯᑎ. ᖃᓄᖅ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖃᐅᓯᖅ ᓄᓇᕕᒃ ᑐᑭᖃᖅᑲ? ᖃᓄᖅ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᖅ ᓄᓇᕕᒃ, ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᖅᑲ? ᐋᓕᒃ, ᐊᖑᕕᒐᕐᒥ ᐱᓯᒪᔪᖅ. Nunavik, what does it mean? It's more inland, not near the shore or sea ice, ocean, but that is not close. ᐅᐱᒋᔭᕋ ᑖᓐᓇ ᐋᓕᒃ ᑭᐅᒍᑎᖓ, ᓄᓇᕕᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᓯᓈᓃᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᒥ. ᑭᐅᒍᑎᑦᓴᓯᐊᖅ, ᐃᓛᓂᐅᙱᑦᑐᖅ, ᐃᓐᓇ ᐃᓵᖃᑕᐅᑲᐃᓐᓇᒥᔪᖅ. ᑭᓇᐅᒻᒪᖔᖅᐱᑦ ᐅᖃᕈᓐᓇᑐᐊᕈᕕᑦ. Alik's father is a linguist, and so Alik, ᑭᓇᐅᒻᒪᖔᖅᐱᑦ. ᐅᔭᕋᕐᓂᐊᑎᒃᑯᓂ ᐱᓯᒪᔪᖓ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓯᒪᔪᑦ ᓄᓇᒥ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᐸᓱᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᔭᐅᒍᓯᖓ, ᐱᕕᑦᓴᖃᕈᒪᔪᖃᖅᐸᑦ. ᑐᑭᓯᔪᐃᓐᓇᐅᓚᖓᖅᑯᑦ, ᐋᓕᒃ ᑕᐃᑲᐃᓐᓇᑕᖓ ᑕᒻᒪᙱᑦᑐᖅ. ᐃᕝᕕᓪᓗ ᐅᖃᕋᑖᕐᒥᔭᐃᑦ, ᓇᓚᐅᑦᓯᑲᓴᑦᓱᑎᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖃᐅᓯᖅ ᓄᓇᕕᒃ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᖅᑲ? ᑕᐃᔭᐅᒍᓯᖃᖅᑲ? ᔪᐊᓂ. ᔪᐊᓂ ᑭᓪᓗᐊᖅ. ᑲᑎᖓᔪᖃᑕᐅᔪᖅ ᐸᕐᓇᐃᑎᓄᑦ. How do you, I mean, ᖃᒥᖓᕚ? ᑐᓴᖅᓴᐅᕚ? ᑐᓴᖅᓴᐅᕗᑎᑦ. ᑐᓴᖅᓴᓯᐊᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᒋᒋᐊᖏᐅᑎᑦ. ᖃᓂᓪᓕᒋᐊᑦᓯᐊᑐᐃᓐᓇᓗᑎᑦ. ᓄᓇᕕᒃ ᑐᑭᖃᖅᑎᑕᕋ, ᕿᑭᖅᑕᕐᒥᐅᑕᐅᒐᑦᑕ ᕿᑭᖅᑖᓗᒻᒥ. ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕕᒃ ᕿᑭᖅᑕᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᐊᓘᒻᒪᑦ ᑕᕝᕙ ᓄᓇᕕᐅᔪᖅ. ᐄ. ᑐᑭᓯᐊᑕᕋᓕ ᑕᐃᒪ. ᐄ, ᑖᓐᓇ ᑐᑭᓯᒐᓗᐊᕐᒥᓱᒍ, ᑖᓐᓇᐅᔭᙱᒻᒥᔪᖅ. ᐋᓕᒃ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᑕᖓᓄᑦ ᖃᓂᑦᑐᑲᓴᑦᓯᐊᖅ. I'm gonna win this prize very soon. ᓵᓚᖃᖃᑕᐅᓚᖓᒪ. ᐅᓪᓕ ᒫᓃᑦᓱᑕ. What definition did we provide? Try again. You can keep trying until you win some. ᑕᐃᔭᐅᒍᓯᖓ ᑐᑭᖃᕐᒪᖔᑦ. ᓄᓇᕕᒃ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᖅᑲ? ᓄᓇᒻᒪᑦ ᑭᓯᐊᓂ, ᐊᑏ ᐆᑦᑐᕋᕆᑦᓯ. Joshua, ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᖓ chairman, ᐊᑏ Joshua. ᓄᓇᕕᒃ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᖅᐸ? ᕿᑭᖅᑕᐅᙱᑦᑐᒥᒃ ᑐᑭᓕᒃ, ᓄᓇᒧᑦ ᐊᑕᔪᖅ ᐊᖏᔪᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊᑦᓯ, ᕿᓂᙱᒥᔭᕋ, ᔪᐊᓂ ᐅᖃᓪᓚᑲᐃᓐᓇᑕᖓ, ᐋᓕ ᐅᖃᑦᓯᐊᖓᐅᑲᐃᓐᓇᒥᔭᕋ, ᐅᓇ ᑕᒡᒐ ᕿᓂᖅᑕᕋ, the definition ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑐᑭᖓ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ, ᓇᓂᒥᐅᒍᓂᕗᑦ, ᑖᓐᓇ ᓄᓇ, ᐃᓂᕗᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, ᐊᐃᓯᒪᕕᕗᑦ, ᐊᓇᕐᕋᕆᔭᕗᑦ. My definition that I brought in, what Inuktitut word Nunavik means is the place where we live, the place where we live. So I'm gonna go grab a prize later 'cause no one claimed it. ᐅᓇ ᓇᓗᓇᙱᓂᖅᓴᐅᒪᑦ ᐊᐱᑦᓴᓚᐅᖅᐸᑦ ᑭᐅᔭᐅᑦᓴᐅᑎᒍᓐᓇᓚᖓᖅᑰᑐᖅ. ᓇᓪᓕᐊᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᓄᓇᓕᒃ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓪᓚᕆᑉᐸ, ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᓪᓚᕆᑉᐸ ᐱᐅᓯᑐᖃᖅᑑᑎᓪᓗᒋᑦ? ᖃᓪᓗᓈᑑᖔᓗᐊᕐᓂᐊᕋᒃᑯ ᑖᒃᑯᐊ. Which community in Nunavik? ᓄᓇᓕᒃ ᐅᕕᓗᖅᑕᕕᐅᓲᖅ ᐅᑭᐅᒃᑯᑦ. ᐅᕕᓗᖅᑕᕕᐅᓲᖅ. Lucy, go ahead. ᓄᓇᓕᒃ ᓇᓪᓕᐊᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᒍᑎᖃᓪᓚᕆᑉᐸ ᐅᑭᐅᕌᓘᑎᓪᓗᒍ? Lucy? ᑲᖏᖅᓱᔪᐊᖅ. Yes, ᑲᖏᖅᓱᔪᐊᖅ. Oui, ᓵᓚᓕᒃ Lucy ᕿᑎᖅ. Thank you very much. Did you receive an award? Or please take what you want. The next one, as we're moving forward. ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᕗᖓ, ᐅᐱᒍᓱᒍᒪᕗᖓ ᐅᓂᒃᑳᑲᐃᓐᓇᑐᒥᒃ Sheila Watt-Cloutier, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ ᐱᕕᖃᑲᐃᓐᓇᕋᕕᑦ, ᑐᓂᓯᒪᑲᐃᓐᓇᕋᕕᑦ ᑕᒪᐅᖓ, ᐅᖃᐅᓯᑎᑦ ᑐᑭᓯᓇᑦᓯᐊᑲᐃᓐᓇᑐᑦ, ᐅᐱᒋᑲᐃᓐᓇᑕᕗᑦ. ᐃᖅᑲᐃᑎᒋᐊᕈᑎᒋᑲᐃᓐᓇᑕᖓᑕ ᐃᓚᖓ, ᐊᒥᓱᕕᑦᓱᓂ ᐅᖃᖃᑦᑕᑲᐃᓐᓇᑕᖓ, ᐃᓅᑦᓱᑕ, ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᖑᑦᓱᑕ, ᐊᖏᔪᖅᑐᐊᕌᓗᒻᒥᒃ ᐱᓯᒪᒌᕐᓂᑎᓐᓂᒃ ᐃᖅᑲᐃᑎᑦᓯᑲᐃᓐᓇᒪᑦ. ᐱᒍᓐᓇᑐᐊᓘᕗᒍᑦ, ᐱᓯᒪᔪᐊᓘᕗᒍᑦ. ᐱᓯᑎᐅᒍᑎᖃᖅᓱᑕ ᑖᓐᓇ ᓇᓗᓇᐃᙱᓗᐊᓲᖑᒐᑦᑎᒍ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓱᑕ, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᖑᒐᓗᐊᕋᑦᑕ, ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᒻᒥᐅᖑᒐᓗᐊᕋᑦᑕ, ᐃᓄᕕᐊᓗᒥᐅᖑᒐᓗᐊᕋᑦᑕ, ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓇᖓᓂ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓯᑎᓪᓚᕆᐊᓗᐃᑦ. ᑖᓐᓇ ᓇᓗᓇᐃᙱᓗᐊᓲᖑᒐᑦᑎᒍ ᐅᐱᒍᓲᑎᑦᓴᖃᖅᓱᑕ, ᐃᒻᒥᓂᓪᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓱᑕ, ᓇᑯᕐᒦᒋᐊᒥᒃ, ᓇᑯᖅᓴᒍᑦᑕ, ᐅᐱᒍᓲᑎᖃᕆᐊᒥᒃ ᐅᖃᙱᓗᐊᓲᒍᒥᒐᑦᑕ ᐱᐅᓯᒋᑦᓱᒍ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᖏᔪᖅᑐᐊᕌᓗᒻᒥᒃ ᐅᐱᒍᓲᑎᑦᓴᖃᖅᑯᒍᑦ ᐱᓯᒪᔭᕗᓐᓂᑦ, ᐃᓗᖅᑯᓯᕗᓐᓂᑦ, ᐅᖃᐅᓯᕗᓐᓂᑦ, ᖃᐅᔨᒪᔭᕗᓐᓂᑦ, ᐃᓅᓯᑦᑎᓂ, ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓱᑕ. ᑖᓐᓇ ᑎᒍᑲᐃᓐᓇᕋᒃᑯ, Sheila, ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᖅᑲᐃᑎᒋᐊᖃᑦᑕᑲᐃᓐᓇᕋᕕᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᐱᒍᓐᓇᑐᐃᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᐊᖏᔪᕐᔪᐊᕌᓗᒻᒥᒃ ᐱᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑐᐃᑦ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᓇᑯᕐᒦᒍᑎᒋᓗᐊᕐᓗᒍ, ᐅᐱᒍᓲᑎᒋᓗᒍ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓂᕗᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᖃᑲᐃᓐᓈᐱᓯᒻᒥᔪᖅ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑕᐅᒻᒪᕆᖃᑦᑕᑐᖅ ᐸᕐᓇᐃᑎᒃᑯᓂ ᐱᓯᒪᑦᓱᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᓕᓐᓄᑦ ᐊᕐᕕᑕᕐᓂᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᐃᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ, ᑕᕐᕋᓕᐊᕐᒥᒃ ᓄᐃᑕᑦᓯᑲᐃᓐᓇᓚᐅᕐᓂᐊᑐᖅ, ᑐᙵᓱᑎᓚᐅᕐᓚᕗᑦ Janelle Kennedy. Janelle. Hello, everyone. ᐊᐃ, ᐃᓘᓐᓇᓯ. ᑖᓐᓇ ᑐᑭᒧᐊᒍᑎᓂ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᒥ ᓇᐃᓪᓕᑎᖅᓯᒪᓇᑦᓴᐅᓚᖓᒻᒪᑦ. ᕿᓄᐃᓵᕆᑦᓯ, ᒪᕐᕈᕕᑦᓱᑕ ᐅᖃᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᓄᓇᕕᒻᒧᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᐱᖓᓱᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᓄᓇᓕᓕᒫᓄᑦ ᐅᐸᑦᓯᒪᔪᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᓯᓵᓯᐱ ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᖓᑦᑕᐅᑎᓂ ᓂᕿᑐᐃᓐᓇᑖᕐᕖᑦ ᓂᐅᕕᕐᕖᓗ ᓱᑯᑦᓯᒦᒻᒪᖔᑕ. ᖃᐅᔨᑎᑦᓯᒍᓐᓇᑐᒍᑦ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ ᐳᓛᕆᐊᖅᓱᑕ, ᑕᐃᑲᓂ ᕿᑭᖅᑕᓂ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒥ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒪᑦᓯᐊᒪᑦ Article 6 ᑭᓯᑦᓯᒍᑎᖓ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᓄᑦ. ᐅᕙᖓᓗ Susan-ᓗ ᓵᒦᑐᐃᓐᓇᓗᓄᒃ, ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑰᑐᐃᓐᓇᓗᓄᒃ ᑐᑭᓯᓪ ᓚᕆᖅᑲᔭᙱᑕᕗᑦ. Lorne, Luke, Billy Dan ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ. ᖃᓄᖅ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕐᓂᖅ ᐃᓕᓐᓄᑦ ᑐᑭᓯᒪᕕᐅᒃ? ᑕᐃᑲᓂ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᕐᒥ, ᑕᐃᑲᓂ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕐᓂᒥ ᐊᑭᓪᓛᐱᐊᑎᓂ ᖃᕆᐊᕐᒥ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᖃᕐᒪᑦ. ᓯᐊᕈᐊᐃ, ᐅᑯᐊ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐅᖃᕈᒪᓯᒪᔭᒃᑲ ᑕᐃᑲᓂ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᕐᒥ, ᖃᓄᖅ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕐᓂᕐᓕ ᐃᓕᓐᓄᑦ ᑐᑭᓯᒪᕕᐅᒃ? ᓱᒃᑯᐃᔭᐃᒍᑎᑦ ᑕᑯᒍᓐᓃᓗᒋᑦ. ᐃᓱᐊᖅᓱᓂ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕐᓗᓂᓗ ᖃᓄᖅ ᓯᕗᓂᑦᑎᓂ ᖃᓄᖅ ᑕᑯᓐᓇᙳᐊᕈᓯᖃᖅᐱᑦ? ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ ᓄᐃᑎᒍᒪᒻᒥᒐᒃᑭᑦ ᐃᕗᔨᕕᒻᒦᑦᑐᕕᓃᑦ ᐅᒥᐅᔭᕐᒥᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓵᔩᓪᓗ ᐃᑲᔪᖅᑎᒋᓪᓚᕆᖃᑦᑕᓯᒪᔭᕗᑦ, ᐸᓚᔭ, Eve and Mark ᐊᓯᖏᓪᓗ. ᐃᒪᐃᓕᖓ ᐅᑯᐊ ᑕᒡᒐ ᑲᑎᖅᓱᓱᒋᑦ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕐᓂᖅ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᖅᑲ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᓄᑦ, ᑕᖅᑭᒐᓴᕐᓂᒃ ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓯᒪᒻᒪᑦ, ᓄᐊᑦᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ 1800-ᓂᒃ ᐅᖃᖅᑕᕕᓂᕐᓂᒃ ᓄᐊᑦᓯᓯᒪᔪᒍᑦ, ᓄᐊᑦᑕᐅᓯᒪᔪᖃᖅᑐᖅ ᐊᓪᓚᓱᒋᓪᓗ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᑖᑦᓱᒥ ᐃᓗᐊᓂ ᓇᐃᓪᓕᑎᖅᓯᒪᑎᓪᓗᒋᑦ ᑐᓴᖃᑦᑕᓯᒪᔭᕗᑦ ᑲᑎᒪᑎᑦᓯᓱᑕ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᕐᓂᒃ. ᑭᓯᐊᓂ ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕐᓂᒥ ᑐᓴᕋᑦᓴᓕᐊᖑᓯᒪᔪᒥᒃ ᐊᐱᖅᓱᖃᑦᑕᓱᑕ ᐊᒥᓱᑲᓪᓚᓂᒃ ᑲᐃᕙᓪᓚᒍᓯᒐᓴᐃᑦ ᐊᐅᓚᔫᓕᐅᖃᑦᑕᓱᑎᒃ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᑯᔭᐅᑎᖃᑦᑕᓚᖓᔭᕗᑦ ᖃᑯᒎᓚᖓᔪᒥ. ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᑲᓪᓚᐅᓯᒪᒻᒪᑕ 7, 6 minutes ᑖᓐᓇ ᐊᐅᓚᔫᓕᐊᕆᔭᐅᓯᒪᔪᑦ, ᐊᐱᖅᓱᖃᑦᑕᓯᒪᔭᕗᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᓯᒪᒻᒪᑦ ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ ᒫᓐᓇ ᓄᐃᑕᑎᑲᐃᓐᓇᓯᒪᔭᕗᑦ. ᐊᐱᕆᒍᒪᓐᓂᕈᑦᓯᖃᐃ, ᐊᐱᕆᔭᐅᒍᓐᓇᑐᒍᑦ ᖃᖓᑐᐃᓐᓇᖅ. ᖃᕆᑕᐅᔭᓂ ᐱᓇᓱᕝᕕᑦᑎᓐᓂ ᖃᕆᑕᐅᔭᓕᕆᒐᔪᓲᖑᒐᓐᓄᒃ. ᐊᐱᕆᒍᓐᓇᑕᕐᒪ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ Susan. ᐃᒪᕐᐱᒃ ᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᓲᕗᑦ. Sea water is important to us. That's where our food security is from, the seal meat, the fish, birds, any species that we eat. It's not anything but the traditional Inuit food. We want them to be unpolluted, not contaminated of where we harvesting grounds. We don't want it contaminated or polluted from whatever. So the food chain, food security is important to us and to our children and our grandchildren. We value it, the ocean, that it not be contaminated, as this is where our food chain is connected, so it's very important. The ocean, it's very good. It's very beneficial to us. My grandchildren, they harvest beluga, seals, and therefore I'm proud when they catch, pass it to my grandchildren. Is our children, the next generation. That is why we're going to have, where we have ancestors, in the same way. They know where they went hunting or harvesting. In the same way, we want to pass it on, of where we do hunting in Inuit land, where we hunt. We have to pass it on to the next generation. Around the Quaqtaq, there's basically two areas where fishing takes place. Sometimes a ship anchors in the bay, so they can be impacted. All the animals in the Tuvaaluk area, there's mussels, and the seals can be impacted. At times, sometimes there's beluga in this area in the summertime. My father would tell me there will be those who will claim or say that it's them, because this area, your area, will say that it belonged to us. You will have to say no to their claims. The equal numbers. Like in the board, at least half should be Inuit. And ᕿᑎᖅᑲᖏᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᒋᐊᓖᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓅᕕᖃᓲᑦ ᓄᓇᒥᒃ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᒨᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ. ᓲᕐᓗ 10 feet ᑕᐃᑲᓂ ᐊᑐᐊᖅᓯᖃᑦᑕᓱᑎᓪᓗ ᐊᓪᓚᓂᐊᒐᕐᓂᒃ ᐃᔾᔪᔪᑲᓪᓛᓗᓐᓂᒃ, ᑕᑯᕕᑭᑦ ᕿᓚᓗᒐᐃᑦ, ᓇᒥ ᑕᑯᑎᒐᓱᐊᒃᑲᕆᐊᖃᑦᑕᓯᒪᓲᖑᒻᒪᑕ ᐃᓚᖏᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᐅᑕᖅᑭᓱᓂ ᑕᒻᒪᓯᓚᖓᒻᒪᖔᑕ, ᐊᓱᐃᓛ ᖃᐃᒐᓚ ᑐᓴᕈᒥᓇᑦᓯᐊᙱᑦᑐᓄᑦ ᐅᖃᐅᔾᔪᓯᓱᒋᑦ. ᑕᒡᒐ 44-ᓂ ᑎᑭᖃᑕᖅᓱᒍ ᐅᑭᐅᖃᓕᖃᑕᖅᓱᖓᓗ ᑕᒫᓂᒥᐅᖑᓯᒪᒐᒪ ᑕᑯᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖓ ᐃᓕᑦᓯᓱᖓᓗ ᐃᓱᒪᒋᖃᑦᑕᓯᒪᔭᕋ ᓱᔪᒐᔭᕐᓂᖓᓂᒃ. ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᖅ ᐃᓪᓕᕆᔭᕗᑦ ᑖᓐᓇ ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᑎᓐᓂ, ᐱᐅᓯᕗᑦ, ᐃᓕᖅᑯᓯᕗᑦ, ᑖᓐᓇ ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᑕ ᐱᐅᓯᒋᒻᒪ ᒫᓐᓇ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖁᒐᑦᑎᒍ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓕᖅᑯᓯᕗᑦ ᐊᓯᐅᑎᑦᑕᐃᓕᒐᓱᐊᕈᒪᒐᑦᑎᒍ ᐱᕕᓕᒫᖓᓄᑦ. ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᐅᕕᒃᑲᓄᑦ ᐅᖃᕋᔭᖅᑐᖓ ᐅᓪᓗᒥᐅᔪᖅ. ᐊᑏ ᐱᒪᑦᓯᐊᕋᓱᐊᕐᓗᒍ ᓲᓱᒋᑦᓯᐊᓗᒍ ᓄᓇ ᐆᒪᔪᖅᓯᐅᕕᒋᓲᓯ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᓂᖅ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᕋᓐᓂᐊᑏᑦ ᐅᖅᓱᐊᓗᓐᓂᐊᑏᓪᓘᓐᓃᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᓚᖓᔪᑦ ᑲᓇᑕᒥ, ᐃᓄᓐᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᓂᒃ ᓄᐃᔪᖃᕆᐊᕈᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕆᐅᖅ ᓄᓇᓗ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᑦᓯᐊᖁᓗᒋᑦ. ᑐᑭᑖᕈᑎᖃᓚᖓᑉᐸᑦ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᐱᕈᖅᐸᓕᐊᓂᖅ ᐃᓚᐅᒋᐊᓕᒃ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᐅᓯᑐᖃᖏᑦ ᐃᓕᑦᓯᒍᓐᓇᑐᐊᕈᑦᑕ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᐃᓕᖅᑯᓯᖃᖃᑎᒋᙱᑕᑦᑎᓂᒃ, ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᐱᕈᖅᐸᓕᐊᓂᖅ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ, ᑖᓐᓇ ᐅᐱᒍᓱᓪᓗᑕ ᑖᓐᓇ ᓲᖑᓂᕆᒍᓐᓇᑕᕗᑦ. ᑭᓇᑐᐃᓐᓇᐅᑉ ᓲᖑᓂᕆᒍᓐᓇᑕᖓ ᐃᓕᓯᒪᓂᖅ, ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᖅ, ᐃᓕᑦᓯᒐᓱᐊᕐᓂᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᑦᑎᒍᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ. ᑖᓐᓇ ᓯᓚᑐᔪᒥᒃ ᐅᖃᖃᑦᑕᓲᖑᒻᒥᒐᒪ ᑕᐃᒪᙵᑦ ᖃᓪᓗᓈᕐᓗ, ᖃᓪᓗᓈᒥᑦ ᓯᕙᖃᑎᖃᕋᔭᕈᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᓪᓗᑕ ᐅᕙᓐᓅᓕᖓᙱᑦᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓗᓄᒃ ᐊᑦᔨᒌᒥᒃ ᑐᕌᒐᖃᕐᓗᓄᒃ. ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᓯᒌᓪᓗᓂ ᐊᑦᔨᒌᙱᒃᑲᓗᐊᖅᐸᑎᒃ. ᐊᑦᔨᒌᓪᓗᑐᙱᒃᑲᓗᐊᖅᐸᑎᒃ. I've had my good, good friends are some non-Inuit. ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ. ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᖃᑦᑕᕆᐊᖃᖅᑐᕆᑦᓯᔪᖓ. ᑖᓐᓇ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓰᑦ ᑐᓴᖃᑦᑕᓯᒪᔭᑦᑎᓐᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᐊᐅᓚᔪᓕᐊᕆᔭᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᓂᒃ ᓄᐃᑎᑦᓯᖃᑦᑕᕈᒫᕐᓂᐊᓯᒪᔪᒍᑦ. ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᒍᑎᒋᖃᑦᑕᓯᒪᔭᑦᑎᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᐃᓕᐅᓲᖑᒻᒪᖔᑦᑕ ᐸᕐᓇᐃᑎᐅᑦᓱᑕ ᑖᓐᓇ Marie Claude ᐅᖄᓚᖓᓯᒻᒥᔪᖅ. ᐊᑯᓂᑲᓪᓚᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔪᖅ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᓕᕆᓂᕐᒥ, ᐃᓄᓕᕆᓂᕐᒥ, ᐅᖄᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑕ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒥᒃ. ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᑕᑦᑕ ᐃᓗᐊᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓲᖏᑦ ᑲᑦᓱᖓᐃᓕᒍᑎᒋᒍᓐᓇᒥᒐᑦᑎᒍ ᐃᑲᔪᖅᓯᓯᒪᒍᓐᓇᒥᒻᒪᑕ. ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᕐᒪᖔᑦ, ᑐᑭᓯᒪᒐᓱᐊᕐᓂᖅ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖅ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᖅᑲ? ᑖᒃᑯᐊ ᓱᖅᑯᐃᒪᑦᓯᐊᕐᓗᒋᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ. ᑖᓐᓇ ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᐅᕐᒥᓚᕗᑦ. ᐅᖄᓚᖓᓯᒻᒥᔪᖅ. Good morning. ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᓗ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓲᕐᓗ, ᐄ, ᐊᔭᐃ, ᑕᒃᑲᓂ ᑕᒫᓃᓯᔪᖓ Sheila Watt-Cloutier ᑕᒫᓃᑦᑎᓗᒍ. ᐅᖄᓚᖓᓕᐊᓕᒫᕆᕇᒃᑲᐃᓐᓇ ᑕᒃᑲᓂ ᐅᖄᔨᐹᓘᕇᒃᑲᐃᓐᓇᒪ ᕿᓚᓈᕕᖓᖁᖓ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᓗ. ᐊᑯᓂᕆᑦᑕᐃᓕᓚᖓᓗᐊᖅᑐᖓ ᐃᕿᐊᓇᓚᖓᑦᓴᖏᒃᑲᓗᐊᖅ ᓴᖏᓚᐅᕐᒥᕈᒪ. ᐱᓇᓱᖃᑕᐅᓲᖑᕗᖓ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔨᐅᖃᑕᐅᓲᖑᑦᓱᖓ. ᐱᓇᓱᖃᑎᒐᓗ ᑕᒫᓃᒐᓂ, ᕿᑐᕐᖓᑖᖅᑐᕕᓂᐅᒐᒥ ᒫᓐᓇ ᕿᑲᕐᒪᑦ. ᑕᑯᑎᑦᓯᑲᐃᓐᓇᕈᒪᔪᖓ ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᓕᕆᓂᕐᒨᖓᔪᓂᑦ, ᐃᓅᓯᓕᕆᓂᕐᒨᖓᔪᒥᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓱᓇᐅᕙ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᖏᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᓴᐳᒻᒥᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ. ᓱᓇᐅᕙ ᑖᓐᓇ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖅ? ᐅᕙᒍᑦ ᑖᓐᓇ ᐃᓱᒻᒪᕈᓯᖅ ᐊᑐᖅᑕᐅᔭᖏᒪ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᓕᒫᓄᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᒍᓪᓕ ᐃᓗᖅᑯᓯᒥᒃ ᐱᓯᒪᔪᓂᑦ ᐊᑦᔨᒋᔭᐅᙱᑐᐹᓗᒃ, ᐱᖅᑯᓯᕗᑦ, ᐃᓱᒻᒪᕈᓯᕗᑦ, ᐱᓂᐊᕐᓂᕆᓲᕗᑦ, ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᕆᕈᓯᕗᑦ ᐊᑦᔨᒋᔭᐅᕋᓛᙱᑦᑐᖅ. ᐊᓱᐃᓛ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑦ, ᑕᒐ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ, ᐅᑯᐊ ᑕᒐ ᐆᑦᑑᑎᑦᓴᓯᐊᖑᒍᓐᓇᑐᑦ, ᓇᑦᓯᕕᓂᖅᑐᕐᓂᖅ ᐊᐅᖃᑦᓯᐊᑎᑦᓯᓲᖑᑦᓱᓂ, ᐃᓄᓐᓂᑦ ᓴᙲᑦᑑᓗᐊᓕᑐᐊᕋᒥ, ᐊᐅᖃᑦᓯᐊᖏᑦᑑᓕᑐᐊᕋᒥ ᑕᒐ ᓴᙲᓗᐊᓕᕋᒥ ᑕᒐ ᓇᑦᓯᕕᓂᖅᑐᓲᖅ, ᐊᐅᓐᓄᑦ ᐱᐅᔪᒻᒥ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ. ᑕᒐᓗ ᐅᕙᖓᓕ ᓴᙲᓗᐊᓕᕋᒪ ᑕᒐ ᓲᐴᑦ ᖃᔪᖅᑐᓚᐅᕐᓚᖓ ᐊᑦᓱᕉᓴᙱᓂᖅᓴᐅᓗᖓ ᑕᐃᒪᐃᓘᓂᓴᐅᑎᓪᓗᑕ. ᑖᓐᓇ ᐆᑦᑑᑎᑦᓯᐊᖑᒻᒥᔪᖅ. ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐃᑲᔪᖅᓯᔭᐅᕕᖓᓲᖑᔪᒍᑦ ᑕᒃᑲ, ᓲᕐᓗ ᓄᓇᓕᓕᒫᑦ ᐱᕈᐃᓲᖑᕗᑦ ᐃᓄᒍᐃᓲᖑᕗᑦ ᐃᓄᒻᒥᒃ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᓐᓄᓪᓕ Baie-Comeau-ᒥ ᐱᕈᖅᓴᓯᒪᔪᖓ, ᓄᓇᓂ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᖃᓐᓈᖃᕋᓛᐱᑦᓱᑎᒃ ᐱᕈᖅᓴᓱᖓ. ᐃᓚᑐᐊᑦᓯᐊᑲᓐᓄᑦ ᐊᓈᓇᒃᑯᑲᓐᓄᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑲᒪᒋᔭᐅᓚᖓᔪᖓ ᑭᓯᐊᓂᓕ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᓄᓇᓕᓕᒫᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᑎᖃᖅᑎᓗᒋᑦ ᐃᓄᒍᐃᒐᓱᐊᕐᓂᒥᒃ ᕿᑐᕐᖓᓂᒃ. ᑕᒃᑲ ᐊᑦᔨᒌᙱᑦᑐᓪᓚᕇᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖅᑯᓯᑐᖃᐃᑦ ᐃᓱᒻᒪᕈᓰᑦ ᖃᓄᖅ ᐱᕈᐃᒋᐊᖃᕐᓂᒥᒃ ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᒋᐊᖃᕐᓂᒥᒃ. ᑖᓐᓇᓗ ᐆᑦᑑᑎᒋᒍᒪᒻᒥᔭᕋ, ᓂᐸᐃᑦᑑᓱᓂ, ᐃᓱᖅᑭᓇᖅᑐᖅ, ᓴᐃᒪᓇᖅᑑᓱᓂ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓪᓗᒧᓪᓕ ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐅᖄᖃᑎᒌᑐᐃᓐᓇᓱᑎᒃ, ᐃᑦᓯᕙᑲᓪᓚᑐᐃᓐᓇᓱᑎᒃ, ᑕᒃᑲ 10-15 minutes, ᑕᒃᑲ ᐃᓱᖅᑭᑐᐃᓐᓇᑐᑦ, ᓂᐸᐃᑦᑑᙳᐊᑐᐃᓐᓇᓱᑎᒃ, ᐳᓛᑐᐃᓐᓇᓱᑎᒃ. ᑕᒐᓕ ᖃᓪᓗᓈᓪᓕ ᑕᒃᑲ ᐃᓱᐃᑦᑐᐹᓘᒻᒪᓕ ᖃᓪᓗᓈᓄᑦ, ᓂᐸᐃᑦᑐᑲᓪᓚᐅᓗᐊᓕᑐᐊᕈᑦᑕ ᐃᓱᐃᓪᓘᓯᓲᖑᔪᒍᑦ. ᑭᓴᓐᓇ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᖄᔪᐹᓘᓯᓲᑦ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᓂᐸᐃᑦᑑᓂᕐᒥᒃ ᐃᓱᐃᒋᔭᖃᕋᒥᒃ. ᑕᒃᑲ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐅᖄᖃᑎᖃᓕᕋᑦᑕ ᒪᕆᐸᓈᖅ ᑕᐃᒪᙵ ᑏᓂᑦᑕ ᐅᖄᕋᑦᓴᑐᐃᓐᓇᙱᒃᑲᐃᓐᓇᓚᐅᕆᑦᑐᖅ, ᓚᔭᐅᑲᐃᓐᓇᓲᖑᔪᖓ ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒐ ᕿᒥᕐᕈᕈᓐᓇᖅᑐᓯ. ᐊᒥᓲᒻᒪᑕ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᑕᒃᑲᓃᑦᑐᑦ. ᖃᓄᖅᑑᖃᑎᒌᒍᒪᑐᐊᕈᑦᑕ ᑐᑭᖃᑦᓯᐊᓚᖓᔪᒥᒃ, ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᕆᐊᖃᓚᖓᔪᒍᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᖓ ᑕᑯᓐᓇᙶᕐᓗᒍ, ᓵᖓᙶᕐᓗᒍ, ᐱᓪᓚᕆᐅᓂᖓ, ᓇᑭᑦ ᐱᓯᒪᓪᓚᕆᒻᒪᖔᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᐱᖁᔭᕐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᕙᓕᐊᓚᖓᓕᑐᐊᕈᑦᑕ ᐃᓚᐅᓕᖅᑎᓯᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ ᐱᖅᑯᓯᖏᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖁᔭᓕᐅᕈᑎᔭᑦᑕ. ᓱᓇᓗ ᑖᓐᓇ IQI, ᓱᓇᐅᕙ model ᓚᔭᐅᔪᖅ, ᖃᓄᐃᑉᐱᑖᒃᑯᓂ 2017-ᒥ ᖃᓄᐃᑉᐱᑖᒥ ᖃᐅᔨᓴᖅᑐᕕᓂᐅᑎᓗᒋᑦ, ᓇᐅᑦᓯᑐᖅᑐᕕᓂᐅᑎᓗᒋᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᓱᑎᒃ. ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑕᐃᑲᓂ ᐃᒻᒪᖄ Amundsen ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᕐᕕᑕᖅᑐᕕᓂᐅᓚᐅᔪᖅ ᓄᓇᓕᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓴᕆᐊᖅᑐᕕᖃᖅᓱᑎᒃ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐅᕕᒃᑲᐃᓗ ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᑕ ᑎᒥᖏᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᓱᑎᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑕᐃᑲᓂ ᐊᐱᖅᓲᑎᓂᒃ ᖃᓄᖅ ᐃᓱᒻᒪᕈᓯᒻᒥᒃ ᓱᓇᐅᕙ ᑖᓐᓇ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖅ ᖃᓄᐃᑦᑑᕙ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐃᓱᒻᒪᕈᓯᖏᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑑᓲᖑᒻᒪᑕ ᐃᓱᒻᒪᕈᓯᕗᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖅ ᖃᓄᐃᑦᑑᒻᒪᖔᑦ. ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᓪᓗ ᐃᓱᒻᒪᕈᓯᖏᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᑦᔨᒋᕋᓛᙱᑕᖓ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᐃᓱᒻᒪᕈᓯᖏᑕ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐊᑦᔨᒋᕋᓛᙱᒻᒥᒻᒪᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᖄᖃᑎᖃᕕᖓᓴᖅᑯᒍᑦ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᖃᓄᐃᑉᐱᑖᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᓱᑕ. ᑕᒃᑲ Susan ᑕᐃᑲᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᒻᒪᑦ. ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᑕᒃᑲ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᖃᖅᑎᓯᖃᑦᑕᓯᓚᐅᔪᒍᑦ ᓄᓇᓖᓐᓂ ᒪᕐᕉᓂ, ᐅᖄᖃᑎᖃᓯᑦᓱᑕ, ᐊᐱᖅᓱᖃᑦᑕᓯᑦᓱᑕ, 65-ᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᓯᑦᓱᑕ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᓕᓐᓂᒃ 300-ᓂᓪᓗ ᐅᖓᑖᓄᑦ ᐅᖄᖃᑎᖃᖅᓱᑕ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐊᐱᖅᓱᖃᑦᑕᓱᑕ. ᐃᓄᑦᑎᑐᓪᓗ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᔨᒃᑯᓂᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᓱᑕ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᐃᓯᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᐅᖃᐅᓯᓐᓂᒃ, ᓈᒻᒪᓈᑦᓯᐊᓕᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓯᐊᖃᑦᑕᓱᑕ. ᑕᐃᒃᑯᓂᖓᓗ ᓄᓇᓕᓐᓄᓪᓗ ᐊᓱᐃᓛᓪᓗ ᓯᕗᓕᖅᑎᓄᓪᓗ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᔨᓄᓪᓗ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑕᓯᐅᖅᑕᐅᓯᐊᓚᐅᔪᒍᑦ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓯᐊᖅᓱᑕ. ᑖᓐᓇ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᓄᐃᑎᓪᓚᕿᓚᐅᔪᔭᕗᑦ ᑕᐃᑲᓂ. ᑖᓐᓇ ᐃᕿᒃ ᓚᔪᖅ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᖅᑲ? ᐱᖓᓱᓂᒃ ᑎᒍᓯᓚᐅᔪᒍᑦ. ᐃᓗᓯᖅᓱᓯᐊᕐᓂᖅ, ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖅ, ᐃᓅᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓂᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖓᓱᑦ ᑎᒍᓚᐅᔪᔭᕗᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᓚᖓᓕᕋᑦᑕ, ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᓂᐅᕕᑦ ᐱᑕᖃᕈᕕᑦ, ᐅᖃᐅᓯᕐᓂᕕᓪᓗ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᓚᖓᔪᑎᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓗᖅᑯᓯᒥ ᐱᓯᒪᑎᓪᓗᒍ, ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒥᓗ ᐱᓯᒪᑎᓪᓗᒍ, ᑖᓐᓇ ᑕᒃᑲ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒥᒃ ᑐᙵᕕᓕᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᓯᖓᓂᒃ, ᐃᓱᒻᒪᕈᓯᖓᓂᒃ ᐱᓯᒪᑦᓱᓂ. ᐅᕙᒍᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖅ ᐃᓗᑦᑎᓂ, ᐃᓱᒪᒍᓯᕗᑦ, ᐊᓂᕐᓂᑎᓐᓂ ᐱᓯᒪᔪᖅ. ᑐᙵᕕᖃᑦᓯᐊᓗᓂ, ᖃᓄᐃᙱᑦᑐᑦᓯᐊᓗᓂ, ᓴᐃᒪᑦᓯᐊᓗᓂ. ᑎᒥᕗᑦ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᒥᒻᒪᑦ ᐅᕕᒃᑲᐅᓱᑕ, ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓐᓇᓲᖑᔪᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓄᑐᖃᐃᓪᓗ ᓱᖅᑲᔭᖏᓐᓂᖅᓴᐅᓱᑎᒃ. ᑭᓯᐊᓂ ᖃᓄᐃᙱᑦᑐᑦᓯᐊᕈᓐᓇᒥᔪᑎᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓄᑐᖃᐅᖏᓐᓇᓗᑎᒍᓐᓇᒥᔪᑎᑦ. ᑖᓐᓇ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖅ ᐅᖃᖅᑕᐅᓕᓚᐅᔪᒋᕗᖅ. ᐃᓚᐅᓕᖃᕐᒥᓱᓂ ᓄᓪᓚᖓᔪᖅ, ᐅᐃᒪᖅᓯᖓᙱᑦᑐᖅ, ᐋᓐᓂᐊᔭᕋᓂ ᓄᓪᓚᖓᑐᐃᓐᓇᓱᓂ ᐅᐃᒪᖅᓯᖓᑦᓴᕋᓂ. ᓄᓇᒦᑦᓱᓂ ᑕᒃᑲ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ, ᓄᓪᓚᓲᑦ ᐅᐃᒪᖅᓯᖓᔪᐊᓘᙱᑲᐃᓐᓇᓯᓲᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᒃᑲ ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖃᑦᑕᓚᐅᔪᔪᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᑐᑭᓯᑎᑦᓯᒐᓱᐊᓕᕋᒥᒃ. ᑖᓐᓇᓗ ᐃᓅᖃᑎᖃᑦᓯᐊᓂᖅ, ᐃᓅᖃᑎᖃᑦᓯᐊᓱᓂ ᑭᒃᑯᑐᐃᓐᓇᓂᒃ. ᐃᓚᑎᓐᓂᐅᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓅᖃᑎᓐᓂᐅᕕᑦ ᓄᓇᖅᑲᑎᑦᑎᓂ ᐃᓅᖃᑎᖃᑦᓯᐊᓂᖅ. ᐱᓇᓱᖃᑎᓯᓐᓂᒃ, ᐱᖃᓐᓈᓯᓐᓂᒃ, ᐃᑦᓯᒦᑎᖃᑎᓯᓐᓂᒃ, ᑲᓲᒪᓯᒋᐊᒥᓪᓗ ᐊᓕᐊᒋᔭᖃᓲᖑᑦᓱᑎᒃ, ᐃᓅᖃᑎᒌᒋᐊᒥᓪᓗ ᐊᓕᐊᒋᔭᖃᖅᓱᑎᒃ, ᓴᐃᒪᓂᖃᖅᓱᓂ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᖓᓱᐃᑦ, ᐃᓗᓯᖅᓱᓯᐊᕐᓂᖅ, ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖅ, ᐃᓅᖃᑎᖃᑦᓯᐊᓂᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖓᓱᐃᑦ ᑲᓲᒪᑦᓱᑎᒃ ᓱᖅᑲᐃᔪᑦ ᐃᓅᑉ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖓᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒧᐊᖓᒥᔪᐃᑦ ᓱᖅᑲᐃᓲᖑᒥᔪᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒥᒃ, ᒪᑭᑕᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᒥᓪᓗ, ᐃᓕᑕᕐᓇᐅᑏᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᒋᐊᒥᒃ ᐅᐱᒍᓱᑦᓱᓂ, ᐱᑐᑦᓯᒪᒋᐊᒥᒃ ᐃᓗᖅᑯᓯᒥᓄᑦ ᐅᐱᒍᓱᓐᓂᖅ ᑭᓇᐅᓂᕐᒥᓂᒃ. ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᒋᐊᒥᒃ ᐅᐱᒍᓱᑦᑐᖅ. ᓂᕿᓪᓗ, ᐊᒥᖅᑳᖃᑎᒌᓐᓂᖅ, ᐊᓐᓂᑐᕐᓂᒃ, ᓂᖏᕐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᑲᔪᖅᓯᕕᖓᒥᔪᖅ. ᓄᓇᓗ ᓱᖃᑦᓯᓱᑦᓱᓂ, ᓯᓚᒦᑦᓱᓂ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᓇᒦᑦᓱᓂ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᓂᖅ ᓄᓇᒥ, ᓄᓇᒥ ᐃᓅᕕᖃᕐᓂᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᒻᒥᔪᐃᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᒧᑦ, ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒧᐊᖓᔪᒧᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᓂᖅ, ᓯᕗᓕᕈᓐᓇᓯᐊᕐᓂᖅ, ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᕈᓐᓇᓯᐊᕐᓂᖅ, ᒪᑭᑕᒍᓐᓇᓯᐊᕐᓂᖅ, ᑖᓐᓇᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒥᓱᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᑮᓇᐅᔭᖅᑎᒍᓪᓗ ᒪᑭᑕᒍᓐᓇᕕᖃᕈᓐᓇᓯᐊᕐᓂᖅ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᑭᓇᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖏᓐᓂᒃ ᑲᒪᖅᑲᔭᙱᑦᑐᖅ ᑎᒥᐅᔪᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᒍᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᒪᑭᑕᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓲᖑᒻᒪᑕ. ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᑕᖅᑲᑐᖅᑐᑎᑐᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᑦᑎᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑦᑐᐊᕈᑎᒃ ᐱᐅᔪᓪᓚᕆᐊᓘᓚᖓᒻᒥᔪᖅ. ᐅᓇᓗ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒧᐊᖓᔪᒧᑦ ᑕᕆᐅᕐᒧᑦ ᐃᓕᑦᓯᓐᓄᑦ ᐅᖃᕆᐊᒃᑲᓂᕈᓐᓇᒥᔪᖓ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᓚᖓᑐᐊᖅᐸᑕ, ᐸᕐᓇᐃᓂᓯ ᐱᒻᒪᕆᐅᓚᖓᔪᖅ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᓄᑦ, ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᕙᒃᑲᑕ ᑕᐃᒪᖓ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᓄᑦ, ᐊᑏ ᑕᐃᒪᖓᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐱᖅᑯᓯᕗᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖏᑦ ᑕᐃᒪᖓᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᑐᙵᕕᐅᓗᑎᒃ ᑐᑭᑖᕈᑎᐅᓗᑎᒃ ᓴᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᐳᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓇᒃᑯᓂᒃ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᕐᓂᒪᖔᑦᑕ ᐃᓗᓯᓕᕆᔨᒃᑯᓂᑦ ᐅᕙᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑮᓇᐅᔭᕐᓂᒃ ᓂᖏᕋᓱᐃᓐᓇᓲᖑᔪᖓ ᓱᖃᑦᓯᑎᑦᓯᐊᕋᓱᐊᖏᓐᓇᓱᖓ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᖃᖅᑎᓯᒐᓱᐊᖏᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᓱᖓᓗ. ᑕᐃᒪᖓᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ ᖃᑕᐅᕆᐊᖃᕐᒥᒐᑦᑕ ᑕᐃᒪᖓᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᕆᐊᖃᕐᒪᑕ, ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᕕᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᒥᓂᒃ ᖃᓄᖅ ᐊᐅᓚᑕᐅᓚᖓᒻᒪᖔᑦ. ᑕᐃᒪᖓᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᖓ ᑐᙵᕕᐅᑎᓪᓗᒍ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, Marie-Claude Lyonnais, ᐃᓗᓯᓕᕆᔨᒃᑯᓂ ᐱᓯᒪᑦᓱᓂ ᐅᖃᕋᑖᖅᑐᖅ ᑐᑭᓯᓐᓇᓯᐊᙳᐊᖅ ᓇᓕᐊᓇᖅᑐᑦ ᓂᖅᑲᐃᑦᑎᓯᐊᕈᑎᓂᒃ. I'm glad you started off with those little examples. It is something I would have felt uncomfortable, so coming from you, I think, was really comfortable and very obvious. And I kept going like this in my... We use facial expressions a lot, like, yeah, and we don't like it, we go like that. These are little tidbits that we gotta remember when we're working with Inuit. Next speaker. ᑐᙵᓱᑦᑎᓯᒍᒪᓕᕆᕗᖓ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓂ ᐱᓯᒪᔪᖅ, ᒪᑭᑉᐸᓕᐊᒐᓱᐊᕐᓂᒧᐊᖓᔪᓄᑦ ᐱᓇᓱᑦᑎ. ᐅᖄᓯᒥᔪᖅ Nancianne Grey, ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓂ ᐱᓯᒪᓗᓂ. ᐄ, ᐊᐅᑲ, ᐃᓚᙳᑐᖅ. ᐄ. Nancianne Grey ᓯᐊᕈᓚᖓᔭᕋ, ᐅᓇᖓ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓂ ᐱᓯᒪᒻᒥᔪᖅ, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐱᑐᑦ, ᑐᙵᓱᑎᑕᓕ Laurie Beaupré. I will try to be comfortable with it, but I've seen others. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᐅᕙᖓ Laurie Beaupré, ᐃᑲᔪᕐᑎᒋᔭᐅᔪᖓ ᐊᐅᓚᑦᓯᔨᒻᒪᕆᒻᒧᑦ ᑖᒃᑲᓂ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ, ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᓂᕐᔪᑎᓕᕆᓂᕐᒧᓗ, ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒧᓗ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓂ, ᐃᑲᔪᕐᑎᒋᔭᐅᔪᖓ ᐋᑕᒥ ᐊᓚᑯᒧᑦ. ᐅᓪᓗᒥ ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᒐᑦᑕ ᐅᖃᖁᔭᐅᑦᓱᑕ ᓯᕗᒧᑦ ᑕᑯᓐᓇᖑᐊᕐᓂᒥᑦ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒨᖓᔪᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᕐᕉᓕᕐᖃᖓᓗᐊᕐᑐᓂᑦ, ᐅᖃᐅᓯᖃᓂᐊᕐᑐᖓ ᒪᑭᕝᕕᐅᑉ ᐃᓚᐅᒍᑎᖏᓐᓂ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᓇᒻᒥᓂᕐᓱᐸᓪᓕᐊᓂᕐᒧᓗ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒨᖓᔪᓂᓪᓗ. ᐅᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅ ᑕᑯᒍᑎᒋᑦᓱᒍ ᖃᓄᖅ ᐃᓚᐅᒻᒪᖔᑦᑕ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐱᖓᓲᓕᕐᖃᖓᔪᓂᑦ ᑕᑯᒍᑎᒋᑦᓱᒍ, ᐅᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ ᓇᓗᓇᙱᓂᐹᐅᔪᖅ, ᑖᓐᓇ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ ᐊᑎᓕᐅᖃᑕᐅᓯᒪᑎᓪᓗᒍ NILCA-ᐅᑉ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖓᓄᑦ, ᑖᓐᓇ NILCA-ᐅᑉ, Mylène ᐅᖃᐅᓯᕆᑦᓯᐊᕇᓚᐅᕐᒪᒍ ᐊᐃᑉᐸᖓᓂ ᐅᖃᐅᓯᕆᓗᐊᓚᖓᙱᑕᕋ, ᑭᓯᐊᓂᓗ ᑕᑯᓐᓇᖑᐊᕈᑎᖃᕋᑦᑕ ᐃᓚᐅᓂᑦᑎᓂᑦ, ᐃᓚᐅᑦᓯᐊᑑᓗᑕ, ᐃᓚᐅᒍᑎᒋᑦᓯᐊᓗᒍ ᐱᒋᐊᙵᓂᖓᓂᑦ, ᐊᑐᕐᑕᐅᓂᓕᒫᖓᓂᑦ, ᓯᕗᓪᓕᐅᑎᔭᐅᒍᒪᔪᓂᑦ ᓇᓗᓇᐃᕐᓯᕙᓪᓕᐊᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓇᓗᓇᐃᕐᐸᓕᐊᓗᒋᑦ ᑐᕌᒐᕆᒍᒪᔭᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ ᒪᕐᕉᒃ ᐃᓛ, ᐋᕼᐊᐃ, ᐊᑎᓕᐅᕈᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑕᐅᓯᒪᔪᒥᑦ, ᓲᖑᑎᑦᓯᒐᓱᐊᖏᓐᓇᓕᒫᕐᒪᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓲᓱᒋᔭᐅᑦᓯᐊᖁᑦᓱᒋᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᑕᐅᖃᑦᑕᓂᐊᕐᑐᓕᒫᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᒋᒐᓱᐊᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓲᕆᒐᑦᑎᒍ, ᓴᐳᒻᒥᓯᐊᕈᒪᑦᓱᑕᓗ ᓄᓇᓕᓐᓂ, ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᓯᐊᕈᒪᑦᓱᑕᓗ, ᐃᑲᔪᕐᓯᓗᑕᓗ ᐱᕕᓕᒫᑎᒍᑦ. ᐅᓇᓗ ᑕᑯᓐᓇᕈᑎᒋᒻᒥᔭᕗᑦ ᐊᐃᑉᐸᖓ ᐃᓚᐅᓂᕐᒧᑦ, ᑖᓐᓇ ᓇᒻᒥᓂᖃᕐᓂᖅ, ᓄᓇᖁᑎᖃᕐᓂᖅ, ᑭᒡᒐᑐᐃᑦᓱᑎᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐃᓄᖏᓐᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᖁᑎᒋᒻᒪᒋᑦ 80% ᕿᑭᕐᑕᐃᑦ, ᑭᒡᒐᑐᕐᑕᐅᑦᓱᑎᑦ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ, ᑕᒐ ᓄᐃᑎᑦᓯᓂᐊᕈᑦᑕ ᐸᕐᓇᐅᑎᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓲᓱᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᖃᕐᓂᖏᑦ ᕿᑭᕐᑕᓂᑦ, ᑐᑭᓕᐊᕈᑕᐅᑦᓯᐊᓗᑎᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᑐᕌᒐᕆᒍᒪᔭᖏᑦ, ᑎᑭᐅᑎᒍᒪᔭᖏᓪᓗ. ᐅᓇᓗ ᐱᖓᔪᐊᓂ ᑭᖑᓪᓕᐹᐅᑦᓱᓂ ᑕᑯᓐᓇᕈᑎᕗᑦ, NILCA-ᐅᑉ ᓱᓕᔪᙳᑕᐅᓂᖓᓄᑦ ᑲᑎᙵᔨᐊᐲᑦ, ᑖᓐᓇ ᖃᔭᐅᑉ ᐅᖃᐅᓯᕆᓚᐅᔭᖓ ᐊᐃᑉᐸᖓᓂ, ᐃᓚᒋᔭᐅᑦᓱᑕ ᐊᑎᓕᐅᕐᑎᐅᓯᒪᔪᓄᑦ, ᐅᕙᖓ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓄᑦ ᑭᒡᒐᑐᐃᓲᖑᔪᖓ ᑲᑎᙵᔨᐊᐱᓐᓂ ᑖᒃᑯᓇᓂ, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᕈᒪᒐᑦᑕ ᑖᑦᓱᒪ ᐱᒍᓯᐅᖃᑦᑕᑐᑦ ᐊᑐᓕᕐᑎᓯᓂᕐᒧᑦ, ᓱᓕᔪᙳᑎᑦᓯᓂᕐᒧᑦ NILCA-ᐅᑉ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖓᓂᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᖓᒍᑦ, ᐃᓛ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑕᐅᙱᑑᓲᖑᓂᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᕋᓱᐊᓲᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ Planning Commission-ᑯᓐᓄᑦ ᑎᒥᙳᑎᑕᐅᓯᒪᔪᑦ, ᑖᓐᓇᓗ ᐅᖃᖃᑎᒌᒍᓲᖑᔪᒍᑦ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᓯᒍᑎᖃᕐᒪᖔᑕ, ᑖᓐᓇ ᐃᓗᓕᓪᓚᒋᒻᒪᒍ ᖃᓄᖅ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᙳᑎᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᓯᒻᒪᖔᑦᑎᒋᑦ, ᑖᓐᓇᓗ ᐊᐱᕐᓲᑎᑦᓴᖃᕐᓂᕈᑦᓯ ᖃᓄᖅ ᑐᑭᓯᒪᓂᖃᕐᒪᖔᑦᑕ, ᐅᕙᒍᑦ ᑐᓴᕐᕕᐅᒍᒪᑦᓯᐊᒥᔪᒍᑦ, ᑕᐃᒪ ᖃᖓᑐᐃᓐᓇᓕᒫᖅ ᐃᓛ ᓯᕗᓂᐊᒍᑦ, ᐱᒋᐊᕋᑖᕐᓂᖓᓂᓪᓘᓐᓃᑦ ᑖᓐᓇ ᐸᕐᓇᐃᒍᑎᓕᐅᖃᑦᑕᓂᖅ, ᑖᓐᓇᓗ ᑕᑯᒍᑎᒋᒻᒥᒐᑦᑎᒍ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᕐᓱᕈᓐᓇᓂᖏᓐᓂᑦ ᑐᙵᕕᖃᓪᓚᕆᒋᐊᖃᕐᒪᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᓯᐊᕈᒪᓗᑕᓗ, ᑖᓐᓇᓗ ᐃᓂᖃᕐᑎᓯᑦᓯᐊᕈᑕᐅᒋᐊᖃᕐᒥᔪᑦ ᐃᓄᓐᓂᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᓗᑎᑦ ᑐᑭᓕᐅᖃᑦᑕᓂᕐᒧᑦ, ᑐᑭᑖᖃᑦᑕᓂᕐᒧᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᕆᐅᕐᒥᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᖅ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ ᓲᕐᓗ ᑕᑯᔭᐅᒍᑎᒋᒻᒪᕆᓕᕋᑦᑎᒋᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᑲᐃᓪᓗᑐᕈᑎᒋᑦᓱᒍ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓪᓚᕆᒋᐊᖃᕐᓂᖓᑦ ᐱᓗᐊᕐᑐᒥ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᑎᑦᓯᓯᐊᕋᓱᖃᑦᑕᑐᒍᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓯᐊᕈᑎᑦᓴᓂᑦ, ᐃᓂᖃᕐᑎᓯᑦᓯᐊᕋᓱᑦᓱᑕᓗ ᐃᓄᓐᓂᑦ ᑐᑭᑖᕐᐸᓕᐊᓂᕐᒧᑦ, ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᓯᓯᐊᕋᓱᑦᓱᑕᓗ, ᓲᕐᓗ ᑯᕕᔪᖃᕐᓂᕈᓂ ᐅᕐᓱᐊᓗᓐᓂᑦ ᑕᕆᐅᕐᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᔨᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕈᒪᑦᓯᐊᕋᔭᕐᑐᒍᑦ, ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖁᑦᓱᒋᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᓗᐊᓂ ᐋᕐᕿᓱᕐᑕᐅᓯᒪᔪᐃᑦ. ᐅᓇᓗ ᑎᒍᓯᕙᓪᓕᐊᓂᖅ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓄᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓯᐅᓯᒪᔪᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᑭᕝᕕᑯᓪᓗ ᑎᒍᓯᒐᓱᒪᔪᐃᑦ ᓲᖑᓯᖃᕈᓯᒐᓱᑦᑐᑦ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓂᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓂᕐᒧᑦ ᑎᒍᓯᕙᓪᓕᐊᓂᕐᒥᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑎᒍᕙᓪᓕᐊᓗᒋᑦ ᓄᓇᐃᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᓄᑦ ᐅᑎᕐᑎᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓗᑎᑦ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓄᑦ ᐸᐸᑕᐅᔪᑦ. ᑖᓐᓇ ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕕᒻᒨᖓᔪᓂᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓂᖅ ᐱᑦᔪᑎᒋᓪᓚᕆᒐᑦᑎᒍ ᑕᒃᑲᓂ ᐊᕐᕌᒍᓂ ᐊᒡᒋᑐᓂ. ᐅᓇᓗ ᐱᐅᓕᐊᖃᕐᓂᖅ, ᐱᐅᓕᑦᓯᒋᐊᕐᓃᓛᒃ, ᐃᓄᐃᑦ ᑐᑭᑖᕐᑎᐅᖁᒐᑦᑎᒍ ᓄᓇᐅᑉ ᖃᓄᖅ ᐊᑐᕐᑕᐅᓂᐊᕐᓂᖓ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓄᐃᑦ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᑐᑭᓕᐅᕆᒍᓐᓇᑎᐅᒋᐊᓖᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᓕᒫᒥ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᔪᐃᑦ ᓄᓇᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᑦᓯᐊᕈᒪᒐᑦᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᑭᓕᐅᖃᑦᑕᑐᓂᑦ, ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ ᐃᓂᖃᕐᑎᑕᐅᑦᓯᐊᓗᑎᑦ ᑐᑭᓕᐅᕐᑎᐅᓗᑎᓪᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᕐᖃᑕᐃᔩᑦ ᑐᑭᓕᐅᕐᑎᐅᑎᓐᓇᒍ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᑕ ᐃᓗᐊᓂ. ᐅᓇᓗ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓅᖓᔪᖅ ᐅᖃᐅᓯᕆᓗᐊᓚᖓᙱᑕᕋᓗᐊᕋ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᖅᑎᖃᕋᑖᖅᑎᓗᑕ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᑦᓯᒪᓚᕆᑦᑐᒥᒃ Sheila Watt-Cloutier-ᒥᒃ ᐊᕙᑎᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓅᖓᔪᒥᑦ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑎᒪᕆᐅᑎᓪᓗᒍ. ᑖᓐᓇ ᐃᓛ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᕈᒪᒐᑦᑕ ᑖᓐᓇ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᓴᓇᕐᕈᑎᑖᕆᑎᑕᐅᓯᒪᓂᑦᑎᓂ ᐊᑐᕆᐊᑦᓯᐊᖃᑦᑕᕈᒪᒐᑦᑕ, ᑖᓐᓇ 2024-ᒥ ᐱᒋᐊᖅᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑎᓗᒍ ᒪᑭᕝᕕᒃᑯᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᑖᓐᓇ ᐊᑐᖅᑕᐅᒍᓐᓇᖁᑦᓱᒍ ᓴᓇᕐᕈᑎᐅᓗᓂ ᐸᕐᓇᐃᒍᑎᓕᐅᕐᓂᒥ, ᑖᒃᑯᐊᓗ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᐱᐅᓂᖅᓴᒧᑦ ᐊᓯᔾᔨᑐᖅᓯᒍᑕᐅᒐᓱᓪᓗᑎᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᐊᖅᓱᖅᑲᐃᒍᑎᖃᖅᐸᓪᓕᐊᔪᐃᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐃᓄᓐᓂᑦ. ᐅᓇ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ ᐅᖃᐅᓯᕆᓗᒍ ᑭᓯᐊᓂ ᓂᕆᐅᓂᖃᑦᓯᐊᑐᒍᑦ, ᑲᑦᓱᖓᐃᑦᑑᑦᓱᑕᓗ ᒪᑭᕝᕕᒃᑯᓐᓂ ᐱᓯᒪᑦᓱᑕ ᑖᑦᓱᒪ ᑕᕆᐅᒧᑦ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒨᖓᔪᓂᑦ ᑲᑦᓱᖓᐃᒍᑎᖃᑦᓯᐊᕋᑦᑕ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Sure. Laurie. Laurie Beaupré ᐅᖄᕋᑖᖅ. ᒫᓐᓇ ᐅᖄᓯᒥᔪᖅ Nancianne Grey, ᑖᓐᓇ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒥ ᒪᑭᕝᕕᑯᑎᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᒐᓕᒃ, ᑭᓇᒥ ᑕᕝᕙᓃᖃᑎᖃᕐᒪᖔᕐᒥ ᐅᖃᑦᓯᐊᓚᖓᒥᔪᖅ. ᑐᙵᓱᑦᑑᓕ Nancianne Grey. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᐅᒐᒪ. ᒪᑭᐸᓪᓕᐊᒐᓱᐊᕋᓱᓐᓂᒧᑦ Vice President-ᖓᓄᑦ, ᑐᖓᓕᐊᓄᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓᑕ ᐱᓇᓱᑦᑎᒋᔭᐅᕗᖓ Andy Moorhouse-ᒧᑦ. ᑕᒡᒐᓃᕋᔭᙱᒪᑦ ᐅᖄᓚᖓᕗᖓ, ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ ᒫᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᕖᖓᒻᒪᑕ, Nuuk-ᓕᐊᕋᓱᐊᕐᒪᑕ. ᓛᖏᓐᓈᒻᒪᑕ ᓴᐳᒻᒥᒋᐊᖅᑐᓱᑎᑦ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᓂᑦ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑲᓇᑕᒥ ᑲᕙᒪᑎᒃᑯᑦ ᑖᕙᓃᓚᖓᒥᒻᒪᑕ ᓴᐳᒻᒥᒋᐊᖅᑐᓱᑎᑦ. ᓇᑯᖅᓴᕖᖓᓱᖓᓗ ᑮᓇᓂ ᖃᐅᔨᒪᒃᑲᓂᑦ, ᑖᒃᑯᓄᖓᓗ ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ. ᑎᒥᐅᔪᓄᓪᓗ, ᓄᓇᒥ ᑎᒍᒥᐊᖅᑎᑯᓐᓄᑦ ᑕᑯᒋᐊᒥ, ᐃᓕᑦᓯᓐᓂ ᑕᑯᒋᐊᒥ, ᐱᓇᓱᖃᑎᒋᖃᑦᑕᓯᒪᔭᒃᑲᓗ ᐊᕙᑕᒃᑯᓐᓂᑦ ᑕᑯᒋᐊᒥᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᑎᑦ ᑕᑯᒋᐊᒥ ᓇᑯᖅᑐᖅ. ᓯᕗᓪᓕᐹᑦᓯᐊᒥ ᐅᖄᑲᐃᓐᓇᓯᕗᖓ ᓇᐃᓈᖅᓯᒪᓚᖓᑎᓪᓗᒍ. Sheila ᐅᖄᔪᑦᓯᐊᕌᓘᑎᓪᓗᒍ ᓈᒻᒪᓈᑲᐃᓐᓇᕋᒪ, ᐊᓱᒍ ᐊᑦᑐᑕᐅᑦᓯᐊᑲᐃᓐᓇᖁᖓ, ᓇᑯᖅᓴᕖᖓᓱᖓᓗ ᑐᓵᒍᓐᓇᖃᑕᐅᑲᐃᓐᓇᕆᐊᒥᑦ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᒪᑭᕝᕕᒃᑯᓐᓂᑦ ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᑦᑎᓂᑦ ᐅᖄᑲᐃᓐᓈᐱᓯᕗᖓ ᓇᐃᓈᖅᑎᓗᒍ, ᖃᐅᔨᒪᕇᑦᓯ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᖃᐅᔨᒪᕇᖅᑐᓯ ᓇᓃᒻᒪᖔᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᕙᑕᒃᑯᓗ ᐅᖄᑦᓯᐊᔪᐹᓘᑲᐃᓐᓇᑐᑦ ᓇᑭᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓯᒪᒻᒪᖔᑕ ᖃᖓᓗ ᓄᓇᕕᒻᒧᑦ ᓄᓐᓇᓂᕐᒪᖔᑕ. ᑭᓯᐊᓂᓕ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓂ, ᑖᒃᑯᐊᓕ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᕖᖓᓯᒪᒻᒪᑕ ᑲᕙᒪᓕᕆᓕᕋᒥ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ ᐃᓚᐅᓪᓗᑐᖅᑐᐊᓘᒻᒪᑕ, ᒪᑭᕝᕕᐅᑉ ᑐᑭᖓ ᒪᑭᓐᓂᒧᐊᖓᒻᒪᑦ, ᒪᑭᑕᒍᓐᓇᓂᕐᒧᐊᖓᒻᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᓱᐃᓛ ᑮᓇᐅᔭᐃᑦ ᐃᑎᖅᓯᒪᔪᑦ 1975-ᒥ ᐊᖏᖃᑎᒌᑦᑐᕕᓂᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᐃᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕ 2008-ᒥᓪᓗ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ NILCA-ᒥ ᕿᑭᖅᑕᓂ ᐊᑎᓕᐅᖅᑐᕕᓂᐅᑎᓪᓗ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ. ᐊᓱᐃᓛᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᖅ ᓂᖏᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᓄᓇᓕᓐᓄᑦ JBNQA ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᑯᓪᓚᑎᑦᓯᒐᓱᐊᓕᕋᑦᑕ, ᐊᔪᖅᓴᑎᑦᓯᑕᐃᓕᓂᕐᒥᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖏᓐᓂᓗ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ ᐃᓄᖏᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒫᓘᑎᒋᑦᓯᐊᕋᓱᐊᕆᐊᓕᕗᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᕐᒧᐊᖓᔪᖅ, ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒧᐊᖓᔪᖅ, ᑮᓇᐅᔭᓄᓪᓗ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᑦᓯᐊᓂᕐᒧᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓴᐳᒻᒥᔨᐅᒐᓱᐊᕆᐊᖃᖅᓱᑕᓗ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐱᖅᑯᓯᖏᓐᓂ, ᐃᕙᒃᑲᓂ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗ ᓯᕗᒧᐊᖅᑎᓯᖃᑕᐅᒐᑦᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᒋᐅᖅᓴᕖᖓᒻᒥᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ ᐱᖁᔭᐃᓪᓗ ᑲᔪᓯᓕᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓄᓪᓗ, ᑲᕙᒪᒃᑯᓄᓪᓗ, ᑖᒃᑯᓄ JBNQA ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᒐᓱᐊᖏᓐᓈᒥᔪᒍᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᒍᒪᔭᖏᓐᓂ, ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂᓪᓗ ᑕᐃᒪᖓᑦ ᓯᕗᒧᐊᖅᑎᐅᖃᑕᐅᒻᒥᓱᑕ, ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᖃᑕᐅᒻᒥᓱᑕ. ᐊᐅᓚᑦᓯᔨᐅᖃᑕᐅᔫᓲᖑᔪᒍᑦ. ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᑎᒥᐅᔪᐊᕈᖁᑎᖃᖅᑐᒍᑦ. Ryan Hawa ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔨᐅᑦᓱᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒥᑦ, ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᐃᓪᓗᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᐃᓪᓗᓕᐅᕐᓂᒥᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᐱᓇᓱᐊᑦᓴᖑᐊᖃᑕᐅᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ. ᑕᐃᒪᖓᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕋᓱᐊᓲᖑᒐᑦᑕ JBNQA ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ 1975-ᒥ ᐊᑎᓕᐅᖅᑕᐅᔪᕕᓂᐅᑎᓪᓗᒍ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ ᐃᓗᐊᓃᑦᑐᐃᑦ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᑦᓯᐊᒪᖔᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᐅᔪᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒡᒐ ᐃᓂᓪᓚᖓᐅᓯᖓ ᒪᑭᕝᕕᐅᑉ, ᖁᓕᖅᓯᐹᖓᓃᑦᑐᖅ ᒪᑭᕝᕕᒃ, ᐊᓱᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑎᒥᐅᔪᐊᕈᖏᑦ, ᑎᒥᐅᔪᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᓇᓖᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓇᒃᑯᓗ ᑮᓇᐅᔭᐃᓪᓗ ᓇᓃᒻᒪᖔᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓂᓪᓚᖓᓂᖓ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑕᐅᒻᒥᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒡᒐ ᑎᒥᐅᔪᐃᓪᓗ ᖃᓄᐃᑦᑑᒪᖔᑕ, ᖃᓄᐃᑦᑐᓂᓪᓗ ᑲᒪᒻᒪᖔᑕ, ᓱᓇᓂᓪᓗ ᑲᒪᒻᒪᖔᑕ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᒥᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑎᒥᐅᔪᐊᕈᐃᑦ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᖏᑦ, ᖃᓪᓗᑎᒃᑯᑦ. ᐊᒻᒪᓗ Northern Delights, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑏᓕᐅᖅᑏᑦ, ᑏᕐᓗᓕᐅᖅᑏᑦ. ᐊᕙᑕᒃᑯᓄᑦ ᓯᕗᓕᖅᑕᐅᑎᓪᓗᒍ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓄᑦ ᑎᒍᔭᐅᓯᒪᓕᕐᒥᔪᖅ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓚᖓᓕᕐᒥᔪᖅ. ᑲᐅᑕᖅ ᐃᓪᓗᓕᐅᖅᑏᑦ, ᓴᓇᔩᑦ, ᑎᒥᐅᔪᖅ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓄᑦ construction, ᐊᒻᒪᓗ Nunavik Geomatics, ᓄᓇᙳᐊᓕᕆᓃᑦ, Air Inuit, ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᕇᖅᑐᓯ. ᑎᒥᐅᔪᐊᕈᖃᕐᒥᓱᑎᓪᓗ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒥᐅᔪᕆᔭᐅᒌᖅᓱᓂ, ᑎᒥᐅᔪᐊᕈᖁᑎᖃᕐᒥᔪᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᓯᖏᑦ NEAS-ᑯᓐᓂᑦ ᐱᖃᖃᑕᐅᒻᒥᔪᖅ 50%-ᖓᓂᑦ, ᓇᑉᐸᖓᓂᑦ. ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᓕᕆᔩᑦ, ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᖑᑦᓱᓂ ᐊᒻᒪᓗ Unaaq Fisheries, ᐃᓚᐅᕕᖓᓱᑕ ᑭᖑᕐᓚᓂᐊᕐᓂᒥᒃ. ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᐅᖃᑕᐅᑦᓱᓂ 60% ᑕᖅᑯᑎᓪᓗ, 50% PAIL. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᕙᓪᓕᐊᔭᐅᒐᓱᐊᕐᒥᔪᐃᑦ ᐅᒃᑯᐃᓯᕋᑖᕐᒥᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑎᒥᐅᔪᓂᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐊᓪᓚᕕᐊᐱᒻᒥ ᑰᔾᔪᐊᒥᓗ, ᐃᓄᔾᔪᐊᒥᓗ, ᐊᖏᓂᖅᐸᐅᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑲᖏᖅᓱᐊᓗᔾᔪᐊᒥ, ᑕᓯᐅᔭᖅ, ᐊᐅᐸᓗᒃ, ᖁᐊᖅᑕᖅ, ᑲᖏᖅᓱᔪᐊᖅ, ᓴᓪᓗᐃᑦ, ᐊᑯᓕᕕᒃ, ᐳᕕᕐᓂᑐᖅ, ᒪᕐᕉᓗ ᓴᓇᔭᐅᕙᓪᓕᐊᓕᖏᓐᓈᒥᑦᓱᑎᑦ ᒫᓐᓇ. ᑕᐃᒪᖓᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᓄᐃᑦᓯᒐᓱᐊᖏᓐᓇᓲᖑᔪᒍᑦ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᓂᑦ ᓄᓇᒥᓪᓗ ᑎᒍᒥᐊᖅᑎᑯᓐᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖏᓐᓇᕋᓱᐊᓲᖑᔪᒍᑦ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᓪᓗ. ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᓄᐃᑦᓯᒐᓱᐊᖏᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᓱᑕ ᓯᓂᑦᑕᕕᓐᓂᓘᓐᓃᑦ ᕿᒥᕐᕈᒐᓱᐊᖅᑐᒍᑦ ᒫᓐᓇ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᐅᖃᑦᑕᕋᔭᖅᑐᓂ ᓄᐃᑦᓯᒐᓱᒐᔭᕆᐊᒥᑦ ᒫᓐᓇ ᕿᒥᕐᕈᔪᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕐᓂᒥᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕐᒥᓱᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᖃᓗᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᐃᖃᓪᓕᐊᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᓂ DFO-ᒃᑯᓂᓪᓗ, ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓂᓪᓗ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᖅᓱᑕ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᑎᒍᑦ. ᓄᐃᑦᓯᖃᑦᑕᓱᑕ Asia-ᒥᐅᓂᑦ ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗ ᐃᖃᓗᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᐃᖃᓪᓕᐊᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᐃᒪᖅᐱᒥᐅᑕᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᐱᒍᒪᔪᐹᓘᓲᖑᒻᒪᑕ ᓂᐅᕐᕈᓯᓲᖑᒍᒪᔪᒍᑦ ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇᓗ ᐃᕙᒃᑲᒃᑯᑦ March 16-ᒥᓛᓕᕐᒥᔪᑦ 2026-ᒥ, to 26-ᒧᑦ, ᑕᑭᓂᖅᐸᐅᕋᑖᓛᓕᖅᑐᑦ ᐊᑯᓕᕕᒻᒥ ᐱᒋᐊᕐᓗᓂ ᖁᐊᖅᑕᒧᑦ ᐱᔭᕇᕐᓗᓂ. 530 kilometers-ᓂ ᐅᖓᓯᓐᓂᖃᕐᓗᓂ ᐊᑯᓕᕕᒻᒥ ᐱᒋᐊᕐᓂᖃᓛᖅᑐᑦ ᐃᓱᓕᕝᕕᖃᕐᓗᓂ ᖁᐊᖅᑕᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊ 8-ᓂᑦ 10-ᓄᑦ ᐅᓪᓗᓂᑦ ᖁᓇᐅᒐᔭᖅᑐᓴᐅᔪᖅ ᕿᒧᑦᓯᓂᕆᒐᔭᖅᑕᖓ. ᑕᒪᓐᓇ ᒪᓐᓇ ᓴᑐᐃᒋᐊᕐᓂᒧᐊᖓᓪᓚᕆᑦᑐᖅ ᐃᕙᒃᑲᓚᔭᐅᓲᖅ ᓱᑲᓕᐅᑎᓂ, ᐃᓄᐃᑦ ᕿᒧᑦᓯᓂᖅ ᐊᓯᐅᓯᒪᒻᒪᑦ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᕿᒧᑦᓯᓂᕐᒥᑦ ᐅᑎᖅᑎᓯᒐᓱᐊᕐᓂᒥᑦ, ᓴᑐᐃᒋᐊᕋᓱᐊᕐᓂᒥᑦ, ᒐᓱᓲᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᕿᒧᑦᓯᓕᕆᓂᖅᑎᒍᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕈᑎᖃᕈᓐᓇᒥᒻᒪᑕ ᐳᓛᕋᕐᓂᓕᕆᑎᒍᑦ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᕿᒻᒦᔭᖅᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᑕ 2025-ᒥ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎ ᓄᐃᑎᑕᐅᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑮᓇᐅᔭᓂᑦ ᒪᓂᓯᒐᔭᖅᑎᓗᒋᑦ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓄᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑐᖁᕋᖅᑕᕕᓃᑦ ᕿᒻᒦᑦ ᐱᔾᔪᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ 45 million-ᓂᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᑎᒍᑦ ᐱᒐᔭᕐᒪᑕ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓯᕙᓂᖅᑕᐅᒐᒥ. We are now also ᒫᓐᓇᓗ ᓯᕗᓂᑦᓴᑎᓐᓄᑦ ᓂᕆᐅᒍᑎᖃᑦᓯᐊᒥᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐆᒻᒪᕆᑦᑎᓯᒋᐊᕐᓂᒥᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᑎᓂᑦ ᕿᒻᒥᓂᓪᓗ ᐊᑐᖃᑦᑕᓯᒪᓂᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᒋᐊᖅᑎᓯᕙᓪᓕᐊᒐᑦᑕ ᓄᑖᓂᑦ ᐱᓕᕆᐊᑦᓴᓂᑦ, ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᑦᓴᓂᑦ, ᑖᓐᓇ ᕿᒥᕐᕈᒍᒪᒻᒥᒐᑦᑕ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᖅᑏᑦ, ᐱᕚᓪᓕᖅᐸᓪᓕᐊᓗᒋᓪᓗ ᐱᒍᑦᔨᒍᑎᑦᓴᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᑦᓯᐊᑐᒍᑦ KI-ᒃᑯᓂᓪᓗ, ᑲᑎᕕᒃ ᐃᓕᓴᕐᓂᓕᕆᔨᒃᑯᓂᑦ, ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᓪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒻᒪᕆᓐᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᑦᑕᓇᓕᕋᓱᒻᒥᔭᕗᑦ ᕿᒻᒦᑦ ᓄᓇᓕᓐᓃᖃᑦᑕᑐᑦ, ᓴᐃᒍᓂᓪᓗ ᑐᓂᓯᒍᒪᒻᒥᑦᓯᐊᖅᑐᒍᑦ, ᐊᔪᕆᖅᓴᐃᒍᒪᒻᒥᔪᒍᑦ ᐃᓐᓇᑐᖃᕐᓂᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᓂᓪᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᓂᕐᒥᓂ ᑐᓂᓯᒍᓐᓇᖁᓪᓗᒋᑦ ᕿᒻᒥᓄᑦ, ᐃᓛ ᕿᒧᑦᓯᓕᕆᓂᕐᒥ, ᑕᐃᒪᓗ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᑎᑦᓴᓂᑦ ᓄᐃᑎᑦᓯᕙᓪᓕᐊᒥᔪᒍᑦ, ᐱᓇᓱᒍᑎᑦᓴᓂᑦ, ᐃᓛ ᓴᐳᒻᒥᓯᐊᕐᓂᓴᐅᒍᒪᒐᑦᑕ ᐃᕙᒃᑲᖃᑦᑕᓂᕐᒥᑦ. ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᒥᒐᒪ ᓯᕗᓂᐊᒍᑦ ᑖᓐᓇ ᑏᓕᐅᖅᑎᖃᕐᒥᒐᑦᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᖏᖅᓱᐊᓗᔾᔪᐊᒥ ᐃᓛ ᐱᖃᑦᑕᓯᒪᑦᓱᓂ ᑭᓯᐊᓂᓗ ᒪᑭᑎᑦᓯᓯᒪᓕᕐᒥᔪᒍᑦ, ᓇᑉᐸᐃᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ ᐅᒥᐅᔭᕐᒥᓗ ᑰᔾᔪᐊᕌᐱᒥᓗ ᑏᓕᐅᕐᕕᓂᑦ, ᐅᖃᖃᑎᖃᖅᐸᓪᓕᐊᒥᑦᓱᑕᓗ ᐊᓯᖏᓐᓂ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐅᒃᑯᐃᓯᒍᒪᑐᐃᓐᓇᕆᐊᓕᓐᓂ Northern Delights ᑏᖁᑎᑦᑎᓂᑦ. ᑎᓕᔭᐅᒐᒪ ᓄᖅᑲᖁᔭᐅᓕᖅᓱᖓ ᐅᐃᒪᓯᒐᒪ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᓴᐳᒻᒥᖃᑦᑕᓲᖑᔪᒍᑦ ᑎᒥᐅᔪᓂᑦ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕋᓱᑦᑐᓂᑦ. ᑖᓐᓇᓗ NIC ᐃᑲᔪᖅᑐᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᔭᕗᑦ ᓄᖅᓱᑏᓪᓗ ᓴᐳᒻᒥᓲᕆᑦᓱᒋᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᒐᓱᐊᕐᓂᒥᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖃᓛᖅᑐᒍᑦ June-ᒥ ᐃᓄᔾᔪᐊᒥ, ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹ 2024-ᒥ ᐊᑐᖅᑕᐅᓚᐅᕐᑎᓗᒍ ᐅᓇᓕ ᑐᖔᓃᑦᑐᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᓕᐊᖃᑎᖃᕐᓂᓴᖅ, ᓰᓚᐅᑉ ᐅᖃᐅᓯᕆᖅᑲᐅᔭᖓᓂᒃ ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᓂᒃᑯᑦ ᓯᕗᓕᕈᓐᓇᓂᕐᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕕᒐᖅᑐᖁᑎᕗᑦ ᓵᖓᑎᒋᐊᕐᓂᐊᕋᑦᑎᒋᑦ ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᖃᕐᓂᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕕᒐᖅᑐᖁᑎᕗᑦ ᐃᓄᐃᑦ, ᐃᓛ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᐃᓛ ᓇᒻᒥᓂᖃᕐᓂᒥᑦ, ᑎᒥᖁᑎᖃᕐᓂᒥᑦ ᑎᒍᓯᕙᓪᓕᐊᖁᒐᑦᑎᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᒋᐊᖅᑎᓯᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᔪᒍᑦ Raglan-ᒥᓗ Canadian Royalties-ᑯᓐᓂᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᖁᑎᖏᑦ, ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᖏᑦ ᐃᑲᔪᖅᑐᕈᒪᒐᑦᑎᒋᓪᓗ, ᒫᓐᓇᓗ ᑯᐸᐃᒃ ᑲᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕐᒥᔪᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᐅᕐᕈᑎᖃᖅᐸᓪᓕᐊᓂᕐᒧᑦ ᐃᓚᐅᖁᑦᓯᐊᕋᑦᑎᒋᑦ, ᑖᓐᓇ JBNQ-ᒧᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖓᒍᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᓯᒪᙱᑐᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᓴᐳᒻᒥᓂᖅᓴᐅᒍᒪᒐᑦᑕ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᓪᓗ, ᖃᓄᖅ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᓯᒋᐊᕐᓂᒥᓪᓗ ᐃᓛ ᐱᒍᒪᒐᑦᑕ, ᑖᓐᓇᓗ ᑲᑎᒪᕕᒻᒥ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑮᓇᐅᔭᓕᕆᓂᕐᒨᖓᔪᖅ ᑖᓐᓇ January ᐃᓄᔾᔪᐊᒥ ᐱᒋᐊᖅᑎᑕᐅᓛᖅᑐᖅ ᑕᒡᒐᓂ ᐊᕐᕌᒍᑎᓐᓂ. ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖃᑦᑕᓲᖑᒥᔪᒍᑦ Dewar, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒻᒥᓗ ᐳᓛᕋᖅᑐᓕᕆᔨᓂᑦ, ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᖅᓱᑕ, ᑖᓐᓇ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᒐᓱᐊᕈᑕᐅᒍᓐᓇᑐᑦ ᐳᓛᕋᖅᑐᓕᕆᓂᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᔪᕆᖅᓴᐸᓪᓕᐊᓱᒋᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᑦᓯᐊᖁᒐᑦᑎᒋᑦ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐳᓛᕋᖅᑐᓕᕆᓂᕐᒥᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᓴᓇᙳᐊᑎᖁᑎᑦᑎᓂᑦ ᐱᕙᓪᓕᑎᑦᓯᒋᐊᖅᐸᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ, ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᓴᓇᑐᔪᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑕ, ᐃᓚᖏᓪᓗ ᑎᒥᐊᕈᐃᑦ ᐃᑲᔪᖅᑐᑕᐅᒋᐊᖃᓪᓚᕆᒻᒪᑕ ᐅᓄᕐᓂᓴᓄᑦ ᑎᑭᐅᑎᒍᓐᓇᖁᓪᓗᒋᑦ ᓴᓇᖃᑦᑕᓯᒪᔭᖏᑦ, ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖃᑎᖃᖅᐸᓪᓕᐊᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᑎᒥᐊᕈᖁᑎᖏᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᑦᓯᐊᖁᒐᑦᑎᒋᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Nancianne Grey ᐊᒻᒪᓗ Ryan Hawa, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᑎᒍᑦ ᐱᓇᓱᕝᕕᖓᓂ ᑭᒡᒐᑐᖅᑏᑦ, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ. ᒫᓐᓇ ᕿᑎᕋᓕᓪᓗᐊᒥᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐲᔭᖃᑦᑕᓚᖓᕙᓯᐅᒃ ᑐᓵᕈᑏᑦ, ᐃᑯᒪᖏᓇᑦ ᑐᙱᓂᖅᓴᐅᑎᓂᕐᒪᑕ. ᒫᓐᓇ ᕿᑎᕋᓕᖅᑐᖅ, 1:30-ᖑᑐᐊᖅᐸᑦ ᐱᒋᐊᓂᐊᕆᕗᒍᑦ, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, ᓛᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᑲᐃᓐᓇᕋᑐᖅ, ᑐᓵᑲᐃᓐᓇᕋᑐᖅ, ᐊᓕᐊᓇᖅᑑᓱᑎᒃ, ᕿᑦᑕᐃᖓᑦᓯᐅᓱᑎᒃ, ᓄᓪᓚᑎᑦᓯᐅᓱᑎᒃ, ᐅᐱᒍᓱᑦᑎᓯᑦᓯᐊᓱᑎᓪᓗ ᑲᐃᓐᓇᒪᑕ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, ᕿᑎᕋᓕᑦᓯᐅᓯᐊᓚᖓᕗᒍᑦ. 1:30-ᒧᑦ ᐱᒋᐊᓚᖏᕗᒍᑦ.